冬10月丁丑，德楞泰奏剿平洋县叛兵。甲申，以全保为陕甘总督，汪志伊为湖广总督，曹振镛为工部尚书。丁亥，以温承惠为直隶总督。起阮元署福建巡抚，以病辞。调张师诚为福建巡抚，金光悌为江西巡抚。癸巳，以和宁为乌鲁木齐都统。大学士保宁乞休，优诏致仕，予食公俸。11月庚申，以禄康为大学士，长麟协办大学士，文宁为步军统领。诏以德楞泰剿办叛兵，宽大受降，切责之，降杨遇春宁陕镇总兵，杨芳遣戍伊犁，即押降兵赴戍。12月戊寅，大学士朱珪卒。己卯，上临第赐奠。庚辰，特诏旗民力求节俭。辛丑，祫祭太庙。是岁，免直隶、四川等省35州县灾赋有差。朝鲜、PG442琉球入贡。12年丁卯春正月丙午，以费淳为大学士，戴衢亨协办大学士。癸亥，诏曰：从前剿办邪匪，乡勇过多，迨事平遣散为难，多令入伍充兵。今陕之宁陕，川之绥定，迭报新兵滋事，随时剿平。此等犷悍之徒，必须随时惩创，勿令别生事端。戊辰，陕西瓦石坪新兵滋事，讨平之。2月甲戌，上御经筵。戊子，积拉堪罢，削爵。壬辰，上谒东陵。3月壬辰，上幸南苑行围。辛亥，谒西陵。甲寅，还京。丁巳，高宗实录、圣训成。辛巳，上祈雨。甲子，雨。夏4月丙戌，上阅健锐营兵。庚子，上祈雨。5月己丑，雨。己未，以长麟为陕甘总督，萨彬图为漕运总督。丙寅，增定河工料价。雍正以来，常年工费率60万，自此驯增160万。6月乙未，禁督抚幕友蒙保入官。秋7月乙巳，命编修齐鲲、给事中费锡章册封琉球国王。戊午，上巡幸木兰。8月乙酉，上行围。9月丙午，上还驻木兰。暹罗私招商人贸易，降敕训止之。辛亥，上回銮。甲寅，阅古北口兵。丙辰，还京。冬10月乙未，令武乡、会试内场罢策论，默写武经。11月辛丑，塞陈家浦坝口，导黄河由故道入海。12月癸未，调清安泰为河南巡抚，以阮元为浙江巡抚。癸巳，祫察太庙。是岁，免直隶、江苏、四川、甘肃等省47州县灾赋盐课。除江苏、福建、山西五县水冲坍田额赋。朝鲜、琉球、南掌入贡。PG443。13年戊辰春正月戊午，浙江提督李长庚追击海盗，卒于军，赠伯爵。以部将王得禄为浙江提督。2月丁卯，命皇次子释奠先师孔子。庚午，上御经筵。丙子，予告大学士保宁卒。戊寅，特诏奖叙湖南辰沅永靖道傅鼐，加按察使衔。3月庚子，上谒东陵。壬午，上巡阅天津长堤。丙辰，以徐端为南河河道总督。己未，上阅天津镇兵。丙寅，上幸南苑行围。命长麟、戴衢亨勘察南河。夏4月戊辰，上还京。辛卯，赐吴信中等261人进士及第出身有差。5月癸卯，长麟、戴衢亨奏查勘河工，请用130余岁张姓老民指出靳辅旧于天然闸东建闸二座，验有坝基，拟请修复。得旨照准，赏老民银缎。庚申，修阙里孔庙。闰5月壬午，湖南提督仙鹤林以表贺生皇长孙失辞，罢。6月甲辰，御制耕织图诗，刊于授时通考。乙巳，秦承恩免，以吴璥为刑部尚书。秋7月庚辰，上巡幸木兰。8月己酉，上行围。甲寅，恤广东捕盗被戕总兵林国良世职。9月己卯，上还京。冬10月癸巳朔，日有食之。11月壬午，吴熊光罢，以永保为两广总督。庚寅，以兴肇为杭州将军。12月壬辰朔，命皇次子诣大高殿祈雪。己亥，上祈雪。乙巳，雪。以周兴岱为左都御史。己未，祫祭太庙。是岁，免直隶、四川等省13州县灾赋逋赋。除直隶、江苏、浙江、福建、云南、甘肃等省11州县冲田额赋，浙 PG444 江、福建二场坍地额课。朝鲜、琉球入贡。14年己巳春正月辛酉朔，上五旬万寿节，颁诏覃恩。加封仪亲王永璇子绵志、成亲王永瑆孙奕纶为贝勒，加恩藩臣、廷臣有差。丁卯，以百龄为两广总督。壬申，广兴有罪处斩，子蕴秀戍吉林，籍其家。缘以降黜者多人。长龄戍伊犁。以和宁为陕甘总督。2月壬辰，上御经筵。壬寅，上制崇俭诗、义利辨，颁示廷臣。丁未，上谒东陵。丁巳，福建总兵许松年歼毙海盗朱濆，予世职。己未，上还京。3月癸亥，上谒西陵。丙子，还京。西安将军、三等公德楞泰卒。己卯，松筠奏遣戍叛兵蒲大芳、马友元等100余人在戍不法，均分起诛讫。上责其滥杀，夺职。以晋昌为伊犁将军，兴肇为荆州将军。夏4月甲寅，赐洪莹等241人进士及第出身有差。吴熊光戍伊犁，百龄劾之也。孙玉庭罢。5月丁丑，特诏切责廷臣泄沓。戊寅，巡漕御史英纶以贪婪卑污处绞。6月乙未，仓场黑档盗米事发，责黜历任侍郎有差。丁未，以松筠为陕甘总督。秋7月戊辰，诏停本年秋决。江苏查赈知县李毓昌为山阳知县王伸汉毒毙，下部鞫实，王伸汉立斩，知府王毂立绞，家丁李祥等均极刑，总督铁保夺职遣戍，巡抚汪日章夺职。上制悯忠诗，赐其嗣子李希佐举人，控诉得申武生李清泰武举。调阿林保为两江总督，以方维甸为闽浙总督。壬申，给事中花杰以参劾军机大臣戴衢亨徇私不得直，降官。乙亥，诏曰：朕恫在抱，每直省报灾，无不立霈恩施，多方赈恤。乃督抚不加查察，致有冒赈之事。如近日宝坻、山阳二案，竟谋毙持正委员，PG 445，岂可不加以惩治，非有所靳惜也。御史周钺因请报灾之处，另委道府详查。不知道府又安尽贤能。现在宝坻一案，该管东路同知归恩燕即曾索银3000两。山阳一案，该管知府王毂收银2000两。设遇此类道府，又可信乎？道府亦不能遍历村庄，仍委之委员，益不足凭矣。其要惟在督抚得人耳。至若以查灾为难，因而相率讳灾，则其咎更重矣。将此通谕知之。壬午，上巡幸木兰。8月庚戌，浙江学政、侍郎刘凤诰以监临舞弊褫职，戍黑龙江。巡抚阮元以徇隐夺职。9月己未，以庆成为福州将军。庚申，上还京。己巳，张师诚疏报王得禄、邱良功合剿海盗蔡牵，紧逼贼船，冲断船尾，蔡牵落海淹毙。予王得禄子爵，邱良功男爵。壬申，百龄疏请粤盐改陆运，从之。冬10月癸巳，上万寿节，御太和殿受贺，赐宴。庚戌，阿林保疏请漕粮加折收纳，上严斥之。11月壬辰，以松筠为两江总督，那彦成为陕甘总督。12月戊戌，以失察工部书吏冒领户部、内务府官银，禄康、费淳以次降黜。甲寅，祫祭太庙。是岁，免直隶、江苏等省24州县灾赋。除顺天文安洼地、浙江钱清场、湖南茶州坍地田赋。朝鲜、琉球、暹罗、越南、南掌入贡。15年庚午春正月丙子，以刘权之为协办大学士。2月己丑，上御经筵。壬辰，长麟以疾免，以瑚图礼为刑部尚书，托津为工部尚书。丙申，召勒保来京，以常明为四川总督。丙子，诏以鸦片烟戕生，通饬督抚断其来源。3月甲子，上谒东陵。戊寅，上幸南苑行围。癸未，还京。夏4月丁酉，上阅健锐营兵。PG 446。5月癸亥，勒保以不奏匿名书，罢大学士，降工部尚书。复以禄康为大学士，明亮协办大学士。以戴衢亨为大学士，费淳为工部尚书。6月戊戌，改热河副都统为都统，以积拉堪补授。壬子，百龄以擒解海盗乌石二功，予轻车都尉世职。秋7月甲寅，永定河溢。壬申，上巡幸木兰。辛巳，以徐端为南河河道总督。修改云梯关海口，命马慧裕督办。8月戊戌，上行围。壬子，以皂保为蒙古都统。设广东水师提督、阳江镇水师总兵。9月己未，以汪志伊为闽浙总督，马慧裕为湖广总督，恭阿拉为工部尚书。甲子，永定河漫口合龙。己巳，上还京。乙亥，增南河秸料价银。冬10月甲午，江南高堰、山盱两堤决坝。丁酉，定部院直日例。11月壬戌，前吉林将军秀林以盗用参银，赐死。12月丙申，广西疏报寿民蓝祥142岁，特赐御制诗章、御书匾额、六品顶戴、银50两。丁酉，马慧裕奏云梯关大工合龙，河归正道入海。得旨嘉奖。己亥，以陈凤翔为江南河道总督。壬寅，调兴肇察哈尔都统。己酉，祫祭太庙。是岁，免直隶七州县灾赋。除江苏丹徒、上海坍田，安徽无为州废田田赋。朝鲜、暹罗入贡。16年辛未春正月戊午，以云梯关马港新筑长堤，增设淮海道，海安、海阜二同知。癸酉，以百龄为刑部尚书，松筠调两广总督，勒保为两江总督。2月壬午，上御经筵。丁亥，释奠先师孔子。诏曰：“朕因连年南河河工糜费至4000余万，特命托津、初彭龄前往查察。兹据奏覆，查勘工账银款出入尚属相符，而工程未尽坚固。此 PG 447 实历任河臣之咎，吴璥、徐端俱降革有差。在工人员一并斥革。其未发银60万，并着停发。”3月丙寅，上谒西陵。壬午，谒陵礼成，西巡五台山。乙亥，工部尚书费淳卒，赠大学士。以肃亲王永锡为蒙古都统。闰3月庚辰，上驻跸五台山。乙酉，上回銮。丙申，上谒尧母陵、帝尧庙行礼。戊戌，上阅直隶绿营兵，幸莲池书院，遣官祭明臣杨继盛祠。癸卯，上还京。夏4月戊申，大学士戴衢亨卒。甲子，上祈雨。致仕协办大学士长麟卒。壬申，赐蒋立镛等237人进士及第出身有差。以福庆为汉军都统，崇禄为蒙古都统。5月辛巳，以刘权之为大学士，邹炳泰协办大学士，刘镮之兵部尚书。丁亥，上再诣天神坛祈雨。庚寅，雨。6月壬午，明亮以覆奏不实，降副都统。以松筠为协办大学士。癸丑，禄康以覆奏不实，降副都统。以勒保为大学士，管理吏部，吉纶为工部尚书、步军统领。乙丑，湖南按察使傅鼐卒，赠巡抚，许建专祠。秋7月戊寅，命光禄寺少卿卢荫溥入直军机处，加四品卿衔。壬辰，禁西洋人潜居内地。丙申，上巡幸木兰。癸丑，江南李家楼河决。乙巳，兴肇以老免，起贡楚克扎布为察哈尔都统。8月壬戌，上行围。9月己卯，建兴安大岭神祠，春秋致祀。戊子，上回銮。乙未，以松筠为吏部尚书，蒋攸金舌为两广总督。丁酉，上谒陵。庚子，上还京。辛丑，四川12支岭夷向化，改土归流。11月庚子，敕改运河邳、宿工程复归河员管理。12月癸丑，以和宁为盛京将军。癸酉，祫祭太庙。是岁，免顺天、江苏、河南等省八州县灾赋。除甘肃逋赋。PG 448。又除喀什噶尔回庄田赋。朝鲜、琉球、暹罗、缅甸入贡。17年壬申春正月壬午，时享太庙，命皇次子行礼。二月甲辰朔，上御京沿。三月丙子，上谒东陵。己丑，上幸南苑行围。 辛卯，以明亮为西安将军。壬辰，上御亮英台，大阅八旗官兵。丙申，上海津。夏四月甲辰，诏曰：八旗申尺日繁，即以广酬生计。镇。闻吉林土高沃偃，地广人稀，柳条边外，深场已远，其间空旷之地，不下千有余里，多属余壤，流民时有前往耕植。应元干。 隆年间拉陵城岸，将闲散其丁送往吉林，拨给地亩，或耕或店，以资养善。农闲人可练习骑射，以备当差，教养两得其益。该将军等尽心筹划，区分期止，详度已闻。丙辰，上阅建瑞营。 兵。癸亥，护军统领扎克塔尔促，与银三百两。五月戊子，温成会奏滦州拿获金丹、八卦邪教董怀信等的旨，从严惩办。六月乙巳，移闲散宗室于盛京居住，注释给田给银。秋七月戊子，上巡幸木兰。八月壬子，陈凤翔以部直免，以黎世续为江南河道总督。甲寅，以阮元为漕运总督。丙辰，上刑围。九月戊子，上海津。甲午，庆贵以年老罢，以松云为军机。 大臣。冬十月丁卯，以公阿拉为礼部尚书。十一月辛未，以景安为理藩院尚书兼汉军都统。十二月壬子，以铁保为礼部尚书，潘世恩为工部尚书。甲寅，以新赵为江宁将军。 是岁免顺天、奉天、直隶、河南、安徽等省二十七州县。灾赋、拨赋、祺租、台湾噶玛兰水冲田腹，朝鲜暹罗入贡。P G四百四十九。十八年癸酉春正月乙亥，军机大臣松云霸为御前大臣，以乐宝为军机大臣。二月庚子，上御京盐。三月丁丑，上信南院行围。丙戌，上夜西陵。丙申，上海。今夏四月己亥，以明亮为蒙古都统。甲寅，上祈雨。癸亥，以富俊为黑龙江将军。五月庚辰，上祈雨。壬辰，雨。六月乙卯，赐晋书生员报亭伯举人。庚申，以松云为伊犁将军。秋七月甲戌，申盐贩运鸦片烟绿，使者并罪之。丁丑，雨。始逢大中书盐中外丞公办事迟延待缓，请旨稽核，上示之。壬午，上巡幸木兰。八月庚戌，上行围。九月甲子，上以阴雨减围。癸酉，上回銮。乙亥，河南睢。周和义。河南滑县八卦教匪李文成纠众谋逆，知县强克节捕系。遇其党冯克善、牛亮陈县县丞，克节死之。直隶长垣、山东曹县贼党咸应，上命高启、同心防堵，温成会配钦差大臣关防。 剿之。赵杨遇春统兵北上，贼党徐安国县长垣、羌知县赵伦、荆襄知县吴阶捕贼崔世俊等。戊寅，上行刺称纪山。是日间， 任陈爽数十人突入紫禁城，将逼内宫，黄赐子用枪役其一人。役贼登越华门墙，执其指挥，黄赐子再用枪击之罪，被勒棉质。续殪其一。王大臣率健锐、火器营兵入，尽捕斩之。己卯，诏封皇次子为智亲王，绵志郡王衔。论捕贼功，各予奖叙。夺吉纶职，以英和为步军统领。庚辰，诏曰：朕绍承大统，不敢暇逸，不敢为虐民之事。自川、楚教匪平后，方期与吾民共用承平之福，乃昨9月15日，大内突有非常之事。汉、唐、宋、Pg 450。明之所未有，朕实恧焉。然变起一朝，祸积有素。当今大患，惟在因循怠玩。虽经再三诰诫，舌敝笔秃，终不足以动诸臣之听，朕惟返躬修省耳。诸臣愿为忠良，即尽心力，匡朕之咎，正民之志，切勿依前尸位，益增朕失。通谕知之。命那彦成为钦差大臣，剿贼河南。以提督杨遇春、副都统富僧德、总兵杨芳带兵协剿。辛巳，首逆林清就擒。壬午，上还京。癸未，以松筠、曹振镛为大学士，托津、百龄协办大学士，铁保、章煦为吏部尚书。丙戌，首逆林清、通逆内监刘进亨等伏诛。冬10月丙申，祖之望免，以韩崶为刑部尚书。癸卯，山东盐运使刘清大破贼于扈家集，侍卫苏尔慎复定陶、曹县。御史张鹏展疏陈，百姓不敢出首邪匪，由于地方官规避处分，不为受理，或反坐诬。上是之。己酉，那彦成奏各路调兵，再行进剿。上严斥之。甲寅，命托津往督河南军务，桂芳入直军机处。丁巳，恤禁城拒贼伤亡侍卫那伦等世职。己未，禄康、裕瑞失察属人从逆，发盛京禁锢。辛酉，谪降汉军籍、直隶籍之科道官。壬戌，以明亮为兵部尚书。11月甲子朔，那彦成奏攻克道口贼巢，进围滑城。丙寅，敕删减公罪则例。壬申，通逆都司曹纶伏诛。戊子，那彦成奏杨芳等攻克司寨山贼寨，歼毙首犯李文成。12月丙申，命松筠、长龄筹议新疆经费。丙午，那彦成奏攻克滑城，贼渠宋元成等伏诛，生擒牛亮臣等。予那彦成三等男，杨遇春等以次奖叙有差。命托津留办长垣贼匪。是岁，免直隶、河南、湖南等省26州县灾赋，除江苏、河南、湖南废田田赋。朝鲜、琉球、越南、暹罗入贡。19年甲戌春正月壬午，以吴璥为河东河道总督。2月甲午，上御经筵。乙未，以晋昌为盛京将军。壬寅，成都将军赛冲阿以剿陕西贼匪苗小一等，予三等男，长龄轻车Pg 451。都尉，杨遇春晋一等男。壬子，以富俊为吉林将军，特依顺保为黑龙江将军。丙辰，铁保免，以英和为吏部尚书，奕绍为汉军都统，以戴均元为左都御史。闰2月甲子，以和宁为礼部尚书。己丑，与死侍华县知县强克节，教谕吕秉钧、巡检刘宾等世职。四月乙亥，上越建瑞迎兵。豫亲王玉峰师察蜀人助县入校，谋逆已发觉，不入奏，宵决。以其弟玉兴袭封，以兴赵为汉军都统。壬午，漕运总督桂芳卒。丙戌，赐龙汝盐等二百二十六人进士及第出身有差。五月癸亥，以何宁为热河都统。六月庚申朔，日有食之。庚辰，以刘献之为户部尚书，初彭陵为兵部尚书，署江苏巡抚。八月甲子，上御京盐。辛未，大学士微秦伯乐保在其治。是，许之，命石伯奉。以托金为大学士，明亮协办大学士。五 寅，上叶林。甲申，上海京。九月乙未，以景安为户部尚书。冬十月乙丑，以庆普为左都御史。己巳，江西巡抚阮元以秦捕土匪，加太子少保。十一月癸丑，命开垦伊犁，吉林荒地。十二月癸未，百灵霸协办大学士，以张旭为协办大学士。乙酉，辖祭太庙。是岁免直隶二县、河南二县、黑龙江各城灾赋。除奉天。岫岩、浙江西安四县废田田赋。朝鲜、琉球入贡。二十年乙亥春正月甲午，时享太庙，命至亲王行礼。二月己未，上御京沿。三月庚寅，上谒东陵。戊申，上海京。甲午，出彭陵以参。合百灵不时，又带毛玉起兵，将官。宣经百灵察复参奏，夺职。P G四百五十二。己酉，两广总督蒋幽经蛇书陈察进押片烟张城。的指杨传。到澳门时，按船查验，杜绝来源。官吏卖放及名人私贩者，分别治罪。夏四月己巳，上越建瑞迎兵。壬午，上至关贞二十六章。宣誓成功。五月丁亥，刑部尚书、省民知府王树勋及僧名兴蒙混捐宝。职官。的指加号两个月，遣戍黑龙江。入校侍郎蒋雨璞尺职。六月戊辰，上至勤政爱民论，宣示中外。己卯，长鸣奏终。詹对吐蕃落部七立资事，改委总兵罗思举由下詹对前往搅拌。其搅拌不力之总兵罗升高即捏丙支都司徒唐阿钧尺职逮问。秋七月甲午，总兵罗思举搅拌詹对吐蕃落部七立郡事，下部议叙。癸卯，上巡幸木兰。八月戊辰，上刑围。百灵以捕获编造逆词首犯方荣升宫。进三等难。九月己亥，上海京。冬十月庚申，赵松云来京，以长陵为伊犁将军。癸亥，命侍郎纳晏保往勘山西的赈灾。十一月丁亥，李亲王昭连以行笔电丁欠租，削爵圈禁，以灵止袭。十二月己卯，辖祭太庙。是岁免直隶宁晋二县灾赋。除江苏宝山、靖江、山西境。乐废田田赋。会稽天下民数三万二千六百五十七万四千八百九。十五民口，存仓谷数三千八十万二千八百六十九石九斗一升七。合5勺。朝鲜、琉球、暹罗入贡。21年丙子春正月丙戌，特诏诸亲王、郡王勿令内监代为奏事，致开交结之端。2月壬子，上御经筵。甲戌，上谒东陵。庚辰，上还京。PG453。3月庚寅，上谒西陵。辛丑，上临故大学士朱珪墓赐奠。丁未，上还宫。夏4月丙子，张师诚以父疾具奏，不候旨即回籍，罢。以胡克家为江苏巡抚。5月辛卯，以马慧裕为左都御史，孙玉庭为湖广总督。丁未，以鄂勒哲依图为御前大臣。6月丁丑，休致大学士庆桂卒。戊寅，那彦成缘事褫职逮问，以方受畴为直隶总督。闰6月戊戌，释昭梿于禁所。壬寅，以戴均元为吏部尚书。秋7月乙卯，和世泰、穆克登额、苏楞额以带领英吉利国使臣，不谙事体，不克入觐，俱黜降。以松筠为满洲都统，和宁为工部尚书。乙丑，上巡幸木兰。8月壬辰，上行围。9月戊午，上回銮。阅古北口兵。壬戌，上还京。冬10月戊子，命松筠署两江总督，章煦为军机大臣。11月壬子，百龄卒，调孙玉庭为两江总督，阮元为湖广总督。丙辰，以绵志为领侍卫内大臣。12月癸卯，祫祭太庙。是岁，免直隶、河南、浙江、湖南等省56州县灾赋有差。朝鲜、琉球、英吉利入贡。22年丁丑春正月壬申，上御经筵。2月丁丑，释奠先师孔子。癸未，以长龄为陕甘总督，晋昌为伊犁将军，富俊为盛京将军。3月甲辰朔，以董教增为闽浙总督。戊申，增设天津水师营总兵官，专辖水师两营。壬子，上谒东陵。己巳，上还京。辛未，章煦免，以戴均元协办大学士，卢荫溥为兵部尚书，汪PG454廷珍为左都御史。夏4月丁亥，上阅健锐营兵。庚寅，停伊犁仲夏进马。辛卯，云南夷匪平，加伯麟太子少保。戊戌，赐吴其濬等255人进士及第出身有差。5月辛酉，上祈雨。壬戌，雨。以玉麟为驻藏大臣。丁卯，福建布政使李赓芸被诬自缢，遣熙昌、王引之鞫其事，得实。奉旨，总督汪志伊、巡抚王绍兰俱夺职。壬申，上制望雨省愆说。6月甲戌，松筠疏请停止明年奉谒祖陵。奉旨严斥，罢大学士，黜为察哈尔都统。以明亮为大学士，伯麟协办大学士，和宁为兵部尚书。以赛冲阿为御前大臣，德宁阿为成都将军。秋7月庚申，上巡幸木兰。以苏楞额为工部尚书，和世泰为理藩院尚书。8月丁亥，上行围。壬辰，积拉堪罢，以毓秀为杭州将军。9月癸丑，常明卒，以蒋攸金舌为四川总督，阮元为两广总督，庆保为湖广总督。庚申，上还京。庚午，上制谏臣论，颁都察院。冬10月辛未朔，日有食之。11月乙丑，以伊冲阿为热河都统。12月甲戌，免云南铜厂逋银。丁酉，祫祭太庙。是岁，免直隶八县、黑龙江三城灾赋。除奉天承德，直隶定州，江苏丹徒、江阴，江西丰城，河南孟县，福建侯官等县水冲、河压田赋。朝鲜、琉球、越南入贡。23年戊寅春正月戊申，特诏松筠勿沽名市惠，以保桑榆。甲寅，诏明亮年逾八旬，宜节劳颐养，勿庸常川入直，并免带领引见承旨。2月庚午，命戴均元、和宁为军机大臣。大学士董诰致仕，PG 455，命食全俸。庚辰，上御经筵。己丑，上阅火器营兵。3月庚子，上谒西陵。庚戌，以章煦为大学士，汪廷珍为礼部尚书，吴芳培为左都御史。戊午，上还京。4月戊辰朔，日有食之。乙亥，风霾。丙子，诏曰：昨日酉初3刻，暴风自东南来，尘霾四塞，燃烛始能辨色。其象甚异。朕心震惧惕，思上苍示警之因，稽诸洪范咎征，蒙，恒风若之义，皆朕莅事不明、用人不当之所致也。有言责者，体朕遇灾而惧之心，剀切论列，无有所隐。即下民有冤抑者，亦可据事代为直陈，以副朕修德弭灾之意。给事中卢浙疏言，风沙示警，请禁员弁贪功妄捕，扰累平民。得旨：所奏甚是。林清案内逸犯饬缉，承缉员弁辄以他犯塞责。番役兵丁，乘机肆虐，诬陷索提掳，无所不至。比到官审明，业已皮骨仅存，资产荡尽，甚有因而殒命者。冤苦莫诉，宜致斯灾。所有次要50余犯，概令停缉。即祝现等六犯，亦只交刑部存记，获日办理。嗣后捕役有犯前情，该管官严刑重惩，以其家产付诸被诬之家，庶可儆恶习而安良懦。己卯，钦天监疏言：谨案天文正义，天地四方昏蒙，若下尘雨，名曰霾。故曰天地霾，君臣乖，大旱，又主米贵。得旨：初8日之事，正与正义之象相同。惟朕恪遵成宪，日日召见臣工，前席周咨，似不致于乖离。但此其迹也，其实与朕同心望治，有几人哉！不敢面诤，退有后言，貌合而情睽，是即乖也。其于同僚，不为君子之和而为小人之同，是亦乖也。我君臣其交儆焉。庚辰，上祈雨。戊子，上再祈雨。辛卯，雨。5月戊戌，诏曰：馆臣呈进敕修明鉴，于万历、天启载入先朝开创之事，又加按语颂扬，于体例均为未合。副总裁侍郎秀宁降为侍卫，前往新疆换班。正总裁曹振镛等各予薄罚，另行纂辑。PG 456。6月壬申，武陟沁河溢，旋报合龙。7月甲子，上东巡启銮。8月丁卯朔，诏以取道民田，免经过奉天承德四州县额赋。戊子，颁行皇朝通礼。壬午，上祭北镇。辛卯，谒永陵，行大飨礼。9月丙申朔，谒福陵。丁酉，谒昭陵，均行大飨礼，诣宝册前行礼。上制再举东巡庆成记。临奠克勤郡王岳托、武勋王扬古利、弘毅公额亦都、直义公费英东墓。加恩额亦都后裔五人，费英东后裔一人。庚子，上诣天坛、堂子行礼。辛亥，上回銮。丁巳，以富俊为吉林将军，赛冲阿为盛京将军。冬10月庚午，上驻跸兴隆寺。辛未，万寿节，行宫受贺。癸酉，上谒东陵。丙子，上还京。辛巳，予告大学士董诰卒，上临第赐奠。11月戊申，以奕灏为蒙古都统。辛亥，诏曰：国家临御年久，宜加意于人心风俗。而人心之正，风俗之醇，则系于政教之得失。其间消息甚微，系于国甚重，未可视为迂图也。天下事有万殊，理归一是。从严从宽，必准诸理。施行所及，乃能大畏民志。民志定，民心正矣。凡我君臣，当以忧盛危明之心，不为苟且便安之计。其于风俗之淳薄，尤当时时体察，潜移默化，整纲饬纪，正人心以正风俗。亮工熙绩，莫重于斯。期与内外臣工交勉之。12月戊辰，上祈雪。戊子，以八十六为广州将军，松筠为礼部尚书，以刘镮之为左都御史。壬辰，祫祭太庙。是岁，免顺天、直隶、山东、安徽、甘肃、云南等省79州县灾赋有差。朝鲜、琉球入贡。24年己卯春正月甲午朔，上六旬万寿，颁诏覃恩，赐廷臣宴。封皇三子绵恺为惇亲王，皇四子绵忻为瑞亲王，皇长 PG 457 孙奕纬为贝勒。晋封绵志、奕绍等有差。丁巳，和宁免直军机，以侍郎文孚为军机大臣。2月甲子，上御经筵。3月己亥，上谒东陵。壬子，上幸南苑行围。己未，上谒西陵。夏4月甲子，上还京。庚辰，上阅健锐营兵。丙戌，赐陈沆等224人进士及第出身有差。戊子，罢凤阳、九江两关监督，由巡道兼理。己巳，上祈雨。庚寅，以松筠为内大臣。闰4月己酉，上诣天神坛祈雨。是日雨。5月乙酉，成亲王永瑆以告祭礼愆，罢职削俸归第。以英和、和世泰俱为满洲都统。6月癸卯，调松筠为工部尚书。秋7月壬戌，以郑亲王乌尔恭阿为汉军都统。庚申，上巡幸木兰。壬午，永定河决，命吴璥、那彦宝勘筑。8月辛卯，河南兰阳北岸河溢。予告大学士、威勤伯勒保卒，赠一等侯。9月壬戌，上还京。癸酉，罢松筠御前大臣为盛京将军。冬10月乙未，万寿节，上御太和殿受贺。侍郎周系英因参劾湖南客民焚杀，兼致私书，革职，并斥革其子举人。11月乙巳，晋封明亮三等侯。12月庚子，吴邦庆以奏覆湖南客民焚杀案不实，降官。丙午，董教增疏请洋船准贩茶叶，得旨斥驳。丙辰，霞祭太庙。 是岁免直隶、浙江、湖南等省三十九州县尉灾赋其租有差，除江苏川沙、保山县费的田赋。朝鲜、琉球、越南、暹罗、南涨入贡。二十五年庚辰春正月壬申，赵幽续老臣明亮、何宁等，吴邕来元带领引荐。P G四百五十八。二月己丑，上谕荆盐。癸卯，张旭以及志士以带军原围。大学士，吴景协办大学士。戊申，上越火器迎兵。乙卯，庆郡。王永龄有疾，上林氏，晋封亲王。三月甲子，上夜东临。兵部遗失行印，释文，明亮以赐罚。将有差。乙丑，上谒明成祖、宣宗、孝宗临殿酒。己巳，庆亲。王永龄薨。戊寅，上还京。临故庆亲王帝赐殿，命其子绵、闵兴 袭郡王。夏四月甲午，上谒八里庄庆熙亲王病所赐殿。庚戌，赐臣。纪昌等二百四十六人进士及第出身有差。六月癸卯，晋王公司设安达及买民女为妾。松云处为骁骑。 孝。秋七月壬申，上巡幸木兰。方寿丑等书陈嘉禾。戊寅，注。避避暑山庄。己卯，上不遇，相系大建。宣赵厉皇赐子至亲王，为皇太子。日嘉戌，上崩于行宫，年六十有一。八月乙巳，奉遗子公还京。十月甲辰，公上尊谥曰寿天兴。运夫华随游崇文京武孝公请简端敏因哲瑞皇帝，庙号仁宗。道光元年三月癸酉，葬昌陵。论曰：仁宗初逢训政，公瑾无为。 代公立万几，除奸登善，削平倵寇，捕治海盗，立沃要书，重简秦氏，辟得遗民，皆为治之达元也。诏令树下，专切求贤，而遇伏之风，未惧笃焉，是可慨矣。 P G四百五十九。卷第十七本纪第十七。宣宗本纪一。宣宗孝天福运历中体政治文圣武智勇仁慈俭勤孝敏宽定臣。皇帝惠明宁，仁宗次子。 母孝淑瑞皇后，乾隆四十七年八月初十日，升上于协芳殿。又好学，从编修秦城业，检讨万城风，先后授读。又与礼部右侍郎汪廷珍、翰林侍读学士徐挺昭细讲。论 乾隆五十六年八月，高宗行为威训格尔，上引功获录。高宗大喜，赐黄马褂、花翎。嘉庆元年，娶孝穆成皇后。四年四月戊戌，仁宗尊建楚家法，亲书上明，兼葬玉匣。十三年正月， 孝穆成皇后薨，继娶孝圣成皇后。十八年九月，从信秋显木兰，上仙孩京师，而剿匪临清党。范确之变作。是月，戊寅，贼入内右门，至养心殿南，欲北窜。上谕枪毙二贼，余贼溃散，乱始平。非张尚文。仁宗兴畏，封尚为至亲王，号所御羌曰威烈。御内阁曰忠孝兼备，起荣烧尽恩师。上谦冲不自满假，谢恩奏言：“事在仓猝，又无御贼之人，势不由己，事后愈思愈恐。”其不矜不伐如此。25年秋7年，仁宗秋狝热河，上随扈。戊寅，仁宗不豫，己卯，大渐，御前大臣赛冲阿、索特纳木多布斋，军机大臣托津、戴均元、卢荫溥、文孚，总管内务府禧恩、和世泰公启鐍匣，宣示嘉庆4年御书，立上为皇太子。仁宗崩，即日奉 PG 460 大行皇帝梓宫回京。辛巳，尊母后为皇太后，晋封惇郡王校恺为惇亲王，校愉为惠郡王。癸未，奉皇太后懿旨：“大行皇帝龙驭上宾，皇次子智亲王仁孝聪睿，英武端醇，见随行在，自当上膺付托，抚驭黎元。但恐仓卒之中，大行皇帝未及明谕，而皇次子秉性谦冲，予所深知。为降谕旨，传谕留京王大臣，驰寄皇次子，即正尊位。”上奉懿旨，恭折覆奏，并将御前大臣等启鐍匣所藏嘉庆4年4月立皇太子朱谕进呈。召在籍翰林院侍讲秦承业来京。8月乙酉，命遵古制行3年之丧，臣民仍照定例持服。免直隶承德府属及经过宛平等五州县明年额赋。癸巳，允王大臣请，持服100日。乙未，大行皇帝梓宫还京师。御史袁铣疏陈定规模、正好恶七事。上优诏嘉纳之。加方受畴太子太保。戊申，大学士、九卿等奏上大行皇帝庙号尊谥曰仁宗受天兴运敷化绥猷崇文经武孝恭勤俭端敏英哲睿皇帝。颁大行皇帝遗诏于朝鲜、琉球、暹罗、越南、缅甸诸国。庚戌，上即皇帝位于太和殿，告祭天地、太庙、社稷，颁诏天下，以明年为道光元年。加恩中外，非常赦不原者，咸赦除之。加黄钺、刘镮之、赛冲阿、孙玉庭、蒋攸金舌太子少保。辛亥，停本年秋决。是月，赈河南许州地震灾。贷盛京彰武台边门等处被淹兵丁1年钱粮，并给修屋费。贷巨流河等处1月口粮。9月己未，尊大行皇帝陵曰昌陵。庚申，切责军机大臣，以拟遗诏错误，罢托津、戴均元军机大臣，文孚、卢荫溥仍留军机大臣，均下部严议。斌静奏冲巴噶什爱曼布鲁特比苏兰奇纠萨木萨克之子张格尔作乱。命庆祥兼程赴喀什噶尔剿之。命大学士曹振镛、尚书黄钺、英和在军机大臣上行走。壬戌，以那彦成为理藩院尚书。命吏部尚书、协办大学士吴璥督理河南仪封河工。调刘镮之为吏部尚书，茹棻为兵部尚书，卢荫溥为 PG 461 工部尚书，黄钺为户部尚书，汪廷珍为礼部尚书，顾德庆为左都御史。起松筠为左副都御史。戊辰，以秦承业为翰林院侍讲学士，命在上书房行走。庚午，上始御西厂幄次，引见廷臣。诏开乡会试恩科。命臣工切实言事。丁丑，豫亲王裕兴以罪夺爵圈禁。壬午，加提督杨遇春太子少保，赏双眼花翎。是月，赈河南睢州等七州县水灾，并给睢州等四州县1月口粮。冬10月戊子，调英和为户部尚书，那彦成为吏部尚书，穆克登额为工部尚书，普恭为礼部尚书，和世泰为理藩院尚书，松筠为左都御史。辛丑，上大行皇帝尊谥庙号。翌日，颁诏天下，覃恩有差。甲辰，赈江苏被水江宁等八州县、安徽被水凤阳等府所属州县。戊申，以德英阿为乌鲁木齐都统。是月，赈江南海州、安徽泗州等八州县及屯卫水旱灾。给浙江萧山等33县贫民口粮。11月丙辰，上奉皇太后居寿康宫。戊辰，以魏元煜为江苏巡抚，左辅为湖南巡抚。庚午，冬至，祀天于圜丘。自是每岁如之。癸酉，以诚安为左都御史，松筠为热河都统。甲戌，诚安改镶黄旗汉军都统。以文孚为左都御史。丁丑，翰林院侍讲学士顾莼奏松筠宜置左右，忤旨，下部严议。12月甲申，上皇太后徽号曰恭慈皇太后。翌日，颁诏天下，覃恩有差。谕奉皇太后懿旨，立皇帝继妃佟佳氏为皇后。丙戌，和世泰改福州将军。以晋昌为理藩院尚书。调庆保为闽浙总督。以史致光为云贵总督，韩克均为云南巡抚，颜检为福建巡抚。庚寅，河南仪封决口合龙。癸巳，加上孝敬宪皇后、孝圣宪皇后、高宗纯皇帝、孝贤纯皇后、孝仪纯皇后尊谥。英和罢军机大臣，照旧供尚书等职。丙申，以汪廷珍、汤金钊、方受畴、蒋攸金舌言查陋规不便予议叙。孙玉庭奏尤为剀切，温谕褒之。起李鸿宾为安徽巡抚。召张映汉来京，以陈若霖为PG462湖广总督，帅承瀛为浙江巡抚。是岁，朝鲜、琉球来贡。道光元年春正月癸丑，御太和殿受朝，乐设而不作，不读贺表。丙辰，赏刑部员外郎初彭龄礼部侍郎衔。裁浙江盐政，以巡抚兼管。己未，以文孚为礼部尚书，那清安为左都御史。丁卯，越南进香，表贺，贡方物，诏止之。丙子，朝鲜国王李钖奉表慰唁，廓尔喀王热尊达尔毕噶尔玛萨野奏仁宗升遐成服，贡金缎，赐敕嘉赉之。2月壬午朔，日食。班禅额尔德尼进贡物，赐敕褒嘉赉之。戊戌，协办大学士吴璥予告。庚子，命孙玉庭为协办大学士，仍留两江总督。加陕甘总督长龄太子少保。甲辰，免江西丰城等六县民借籽种口粮逋谷。3月辛亥朔，钦天监奏，本年4月初1日，日月合璧，五星联珠。诏：“益励寅恭，与内外臣工共图上理，不必宣付史馆。”壬子，以送仁宗睿皇帝梓宫至山陵，命庄亲王绵课等留京办事。癸丑，再免经过地方本年旗租，并给麦田籽种。辛酉，仁宗睿皇帝发引，上奉皇太后送至昌陵。壬戌，廓尔喀进登极表贡，命与道光2年例贡同进。丙寅，上谒泰陵、泰东陵、昌陵隆恩殿，上孝淑睿皇后尊谥曰孝淑端和仁庄慈懿光天佑圣睿皇后。丁卯，命成都将军呢玛善赴云南帮办军务。癸酉，葬仁宗睿皇帝于昌陵。加托津、曹振镛太子太傅。丁丑，上奉皇太后还京师。戊寅，仁宗睿皇帝、孝淑睿皇后升祔太庙。己卯，以升祔礼成，颁诏天下，覃恩有差。命贵州提督罗思举赴云南军营协剿。是月，贷山西岢岚等10州县、甘肃狄道等五州县上年灾民仓谷口粮。夏4月丙戌，常雩，祀天于圜丘，仁宗睿皇帝配享，自是岁以为常。庚寅，授呢玛善为钦差大臣，督办云南永北军务。PG463。授那清安左都御史。大学士、三等侯明亮致仕。命戴均元、穆克登额、阿克当阿相度万年吉地。甲辰，云南大姚拉古贼平。丁未，上诣大高殿祈雨。戊午，拨江苏海州等州县赈银456000两。命伯麟为大学士，管兵部。以长龄为协办大学士，仍留陕甘总督任。癸亥，诏停本年秋决。甲子，授伯麟体仁阁大学士，曹振镛武英殿大学士。丙寅，封阮福晈为越南国王。以松筠为兵部尚书，庆惠为热河都统。壬申，夏至，祭地于方泽，仁宗睿皇帝配享，自是岁以为常。癸酉，云南永北大姚贼平。6月辛巳，以张师诚为广东巡抚。甲申，安定门灾。庚寅，上御太和门，命郑亲王乌尔恭阿、顺承郡王伦柱赍册宝诣孝穆皇后殡宫行册谥礼。戊戌，召成龄来京，以李鸿宾为漕运总督，孙尔准为安徽巡抚。除河南新乡县地赋。以琦善为山东巡抚。秋7月庚戌，刑部尚书和瑛卒，调那彦成为刑部尚书，松筠为吏部尚书，晋昌为兵部尚书。以穆克登布为理藩院尚书。己未，严烺以三品顶戴署河东河道总督。丁卯，调毓岱为江西巡抚，以杨懋恬为湖北巡抚。庚午，上奉皇太后谒西陵，免经过地方额赋十分之三。壬申，上奉皇太后还京师。是月，赈甘肃宁夏等四县水旱灾，并免上年额赋。8月庚辰，展顺天乡试于9月举行。丁亥，命松筠在军机大臣上行走。以特依顺保为乌里雅苏台将军。癸巳，兵部尚书茹棻卒，以初彭龄代之。乙未，霍罕遣使请入觐，却之。丙午，调张师诚为安徽巡抚，孙尔准为广东巡抚。9月戊辰，暹罗国王郑佛遣使进香、贡方物，温谕止之。己巳，召长龄来京，以朱勋署陕甘总督。是月，赈安徽宿州等三州县水灾。冬10月己卯，上御乾清门听政，自是岁以为常。丁亥，调孙尔准为安徽巡抚，嵩孚为广东巡抚。PG464。11月己未，贵州巡抚陈若霖奏请岁减民、苗佃租22000石，给苗疆会试举人川费，允之。壬戌，以河防功，加黎世序太子太保衔。12月戊子，以邱树棠为山西巡抚。癸巳，吏部尚书刘镮之卒，调卢荫溥为吏部尚书，免军机大臣。调初彭龄为工部尚书，以戴联奎为兵部尚书。是岁，朝鲜、越南、琉球来贡。2年春正月丁未朔，方受畴病免，以颜检为直隶总督，长龄署之。以叶世倬为福建巡抚。辛酉，祈谷于上帝，仁宗睿皇帝配享，自是每岁如之。庚午，召特依顺保来京，调奕颢为乌里雅苏台将军，松筠为黑龙江将军，以晋昌为盛京将军，那清安署兵部尚书。辛未，以三载考绩，予曹振镛等议叙，罢侍郎那彦宝、善庆、吴芳培，降左都御史顾德庆。以王鼎为左都御史。命长龄回陕甘总督。以松筠署直隶总督，那彦成署吏部尚书。2月丁亥，以谒陵命庄亲王教课等留京办事。癸巳，兵部尚书戴联奎卒，以王宗诚代之。3月丙午，拨江苏上元等20州县赈银54万两。丁未，上谒东陵，免经过地方额赋十分之三。庚戌，上谒昭西陵、孝东陵、景陵、裕陵，诣端慧皇太子园寝奠酒。调穆克登额为礼部尚书，文孚为工部尚书。癸丑，上还京师。甲寅，上奉皇太后谒西陵，免经过地方额赋十分之三。乙卯，以裕陵工程不慎，降庄亲王教课为郡王，解戴均元太子太保及管刑部，褫苏楞额职，令在工次听差，仍分成赔缴有差。戊午，上谒泰陵、泰东陵、昌陵。己未，清明节，上诣昌陵行敷土礼。壬戌，上诣孝穆皇后殡宫前奠酒。奉皇太后还京师。清史稿465。闰3月戊寅，穆克登布免理藩院尚书。乙酉，以禧恩为理藩院尚书。庚子，赐戴兰芬等222人进士及第出身有差。是月，蠲缓奉天宁远等三州额赋。夏4月辛未，上孝敬宪皇后、孝圣宪皇后、高宗纯皇帝、孝贤纯皇后、孝仪纯皇后尊谥，藏册宝于太庙、盛京太庙，并藏仁宗睿皇帝、孝淑睿皇后册宝于盛京太庙。壬午，青海番贼平。以阿霖为江西巡抚。乙酉，以仓场侍郎莫晋奏事妄言，朱批驳斥，降内阁学士。是月，蠲缓河南睢州等16州县沙压、堤占、水占地赋，直隶沧州等五州县并严镇、海丰二场被水赋课。6月癸丑，大学士伯麟原品休致。命戴均元仍管刑部。己未，命那彦成署陕西巡抚。调嵩孚为贵州巡抚。以罗含章为广东巡抚，以那清安署刑部尚书。壬戌，褫松筠吏部尚书、军机大臣，命以六部员外郎候补。戊辰，命长龄为大学士兼管理藩院，以英和协办大学士。调文孚为吏部尚书，禧恩为工部尚书。以那清安为兵部尚书，玉麟为左都御史。己巳，以富俊为理藩院尚书，松箖为吉林将军，德英阿为黑龙江将军，英惠为乌鲁木齐都统。是月，赈山西兴县水灾。秋7月，以程祖洛为河南巡抚，王鼎署之。以程国仁为陕西巡抚。是月，赈直隶霸州等21州县水灾。8月癸卯，召云贵总督史致光来京，以明山代之。河南新蔡县教匪朱麻子作乱，命程祖洛捕诛之。戊申，召庆保来京，以赵慎畛为闽浙总督，卢坤为广西巡抚。庚戌，以卢坤署陕西巡抚。戊辰，赏廓尔喀国王宝石顶戴，噶箕毕穆兴塔巴三品顶戴。辛未，召长龄、松廷来京，以那彦成署陕甘总督。是月，给河南安阳等三县，直隶霸州等12州县，山西归化城、萨拉齐二，山东恩县等三县水灾口粮。贷土默特被水蒙古口粮。蠲缓山东高唐等41州县卫，云南鹤庆、剑川二州灾歉赋课。pg466。9月壬申朔，允暹罗进本年例贡。甲戌，拨通仓米10万石赈直隶被水灾民。乙酉，四川果洛克番贼平。授严烺河东河道总督。庚寅，以蒋攸金舌署刑部尚书。调陈若霖为四川总督，李鸿宾为湖广总督。以魏元煜为漕运总督，韩文绮为江苏巡抚。庚子，调卢坤为陕西巡抚，以成格为广西巡抚。是月，给江西瑞昌县，河南武陟、原武二县灾民口粮。冬10月丙午，谒陵，命庄亲王釂课等留京办事。授那彦成陕甘总督，蒋攸金舌刑部尚书。乙卯，上以释服奉皇太后谒西陵，免经过地方额赋十分之三。己未，上谒泰陵、泰东陵、昌陵。庚申，上谒昌陵行释服礼。癸亥，上奉皇太后还京师。是月，赈甘肃河州，安徽宿州，直隶霸州等43州县，江苏海州、湖北天门二县水灾。贷给盛京广宁县，山东濮州等五州县，黑龙江城库木尔等二站水灾口粮。蠲缓甘肃静宁等六州县，河南仪封等23县，湖北沔阳等13州县，山东濮州等51州县卫，直隶通州等18州县，江苏海州等34州县卫被水灾新旧额赋，墨尔根、布特哈旧欠粮石，长芦及江苏松江府属正溢盐课。11月辛未朔，以玉麟署礼部尚书。癸未，抚恤广东省城火灾贫民蛋户。乙酉，以玉麟为礼部尚书，庆保为左都御史。丙戌，立继妃佟佳氏为皇后。翌日，颁诏天下，覃恩有差。戊子，起松筠为光禄寺少卿。壬辰，上诣大高殿祈雪。丁酉，以册立皇后礼成，上皇太后徽号曰恭慈康豫皇太后。翌日，颁诏天下，覃恩有差。是月，赈安徽宿州等七州县及屯坐各卫，河南武陟县水灾旱灾。给安徽泗州等八州县，甘肃河州等11州县灾民口粮。蠲缓安徽宿州等17州县及屯坐各卫，河南武陟、阳武二县，甘肃狄道等六州县，江西南昌等七县并南昌、九江二卫，湖南澧州、浙江海宁等四州县被灾新旧额赋，长芦被水pg467引地、两淮板浦等九场被水新旧额赋。12月丙午，上诣大高殿祈雪。癸丑，上以祈雪未应，命再祷7日。热河都统成德卒，以庆保代之。赏松筠二品顶戴，为左都御史。调程含章为山东巡抚，以陈中孚为广东巡抚。甲寅，河南虞城县匪徒卢照常等作乱，捕诛之。庚申，免江苏、安徽嘉庆23年以前民欠摊征银。调德英阿为绥远城将军，禄成为黑龙江将军。乙丑，内阁汉票签处火。是月，给直隶大城县 水灾口粮，代直隶驻扎灾区兵丁饷银，捐还直隶隆平等三县。江苏、山阳等四县水灾旱灾额付。是岁，朝鲜、暹罗、琉球来供。三年春正月壬申，御众华宫，雁群城及内廷翰林。调孙耳，准为福建巡抚，以陶树为安徽巡抚，以阔尔喀额尔德尼王遣噶。 基达那彭赞邦里等来贺登极进表供，赐诏加冕，人忧赖之。人。五，姓袁名袁。乙未，命大学士常林在军机大臣上行走。乙时，至光为左都御史。是月，正奉天晓黑山白旗保旗户，直隶霸州。 等三十六州县，江苏海州水灾，给江苏邳州等八州县为水灾，安徽宿州等十二州县为水灾旱灾，河南五至县水灾，山东蒲州等六州县灾民一月口粮。待浙江海盐、长兴二县旱灾，陕西流 霸等十一州县雹灾水灾，甘肃晋宁等十七州县的震灾，两淮、班浦等九场水灾，河南五至等三县，黑龙江齐齐哈尔、莫尔根、陈其丁水灾，子重粮食。二月辛丑朔，命乙原任大学士阿贵配享太庙，调松福为湖南巡抚。乙陈国仁为贵州巡抚。丁未，侍殿先师孔子。辛亥，乙原任尚书汤宾从祀文庙。癸丑，上义文庙侍殿，临辟雍讲学。加礼部尚书汪廷珍太子太保衔。是月，加给直隶大城县口粮。 三月壬申，上御勤政殿听政。乙亥，上清耕界田，加一推。丙子，上奉皇太后幸南院，上行为。辛巳，上奉皇太后还宫。P G四百六十八。甲午，上奉皇太后阅建瑞迎宾。 戊戌，调陈韩章为江西巡抚，以其善署山东巡抚。是月，加给直隶文安县灾民一月口粮。夏四月甲辰，召严简来京，以蒋幽金蛇为直隶总督。调纳 清安为刑部尚书，玉林为兵部尚书，以户部左侍郎穆克登额为礼部尚书。癸亥，上岛屿于觉生寺。甲子，赐灵照堂等二百寺。十六人进士及第出身有差。五月辛未，正直隶霸州等州县灾。是月，正直隶霸州等三十六州县灾民。六月，命署工部侍郎张文浩会同蒋幽金蛇查勘南北运河并永定、大清、滹沱各河。戊午，以果勒封额为乌里雅苏台将军。 永定河决。壬戌，北运河决。是月，加给直隶静海、清县二县灾民两月口粮。代河南汝阳、镇阳二县仓谷。秋七月戊辰，以六乙庄为左都御史。己巳，以直隶霸州等 十州县被淹较重，敕拨银米先行抚恤，敕其善铺黄。壬午，乙江苏水灾，免各官商米税银，免河南印滩川楚及渭岸军需四百六十万两。是月，给江西德化县、湖北黄梅县、江苏太仓等十 七州县水灾一月口粮。嘉镇、直隶通州等二十一州县水灾。八月己亥，初举金盐。乙卯，乙浙江杭州等三府属水灾，免海运商米船税，并留各关税银备赈。是月，镇安徽无为等十六州县水灾，给河南浚县等十三县水灾一月口粮。九月壬申，乙夜灵命托金、殷和、卢应普、汪廷珍留京办事。丁丑，永定河决口合龙。壬午，上奉皇太后谒西陵。丙戌，谒泰陵、泰东陵、昌陵。丁亥，免直隶通州27州县水灾额赋。己丑，奉皇太后还京师。壬辰，以松筠为吉林将军，穆彰阿为左都御史。是月，赈直隶通州等40州县、山东临清等五州县水灾。加赈江西德化县、湖北黄梅县、河南武陟等五县水灾。给江苏仪征等四县、湖北江陵等三县水灾口粮。蠲缓山东 PG 469 临清等16州县卫、直隶蓟州50州县水灾新旧额赋，河南武陟县、湖北黄梅县水灾额赋及屯坐各卫应征新旧额赋，并给修屋费。冬10月，赈湖北江陵等三县卫水灾，并免新旧额赋，给修屋费。贷奉天锦州旗民、山东武城县水灾1月口粮，直隶天津镇三营及紫荆关各汛被水兵丁银米。乙亥，以毓岱为广西巡抚。是月，贷甘肃静宁等16州县灾民口粮。蠲缓湖南澧州等五州县等水灾，甘肃宜禾县旱灾新旧额赋。癸丑，以缉盗功，加陕西陕安道严如熤按察使衔。是月，贷江苏苏州等五府驻扎灾区兵丁银米。是岁，朝鲜、琉球、暹罗、缅甸来贡。4年春正月壬申，命停今岁木兰秋狝。癸酉，享太庙，命皇子奕纬代行礼。癸未，拨户部银8万两贷直隶贫民口粮。是月，赈直隶通州等38州县上年雹灾，河南武陟县、浚县旱灾各1月。给江苏太仓等30州县卫，安徽无为等17州县卫，浙江海宁等12州县、横浦等四场，两淮安丰等九场水灾，山东临清等五州县雹灾1月口粮。贷河南武陟等12县上年水灾籽种口粮仓谷，江西德化等14县、湖北黄梅等三县及各屯卫、湖南澧州等四州县、甘肃秦州等10州县、齐齐哈尔等三城被灾军民籽种口粮，江苏泰兴营兵丁2月钱粮。2月丁酉，召松筠为都察院左都御史。以富俊为吉林将军，穆彰阿为理藩院尚书、军机大臣。江南河道总督黎世序卒，以张文浩代之。己亥，御经筵。甲寅，上奉皇太后幸南苑。丁巳，上行围。己未，上奉皇太后还宫。是月，给江苏铜山县灾民1月口粮。调毓岱为江西巡抚，以康绍镛为广西巡抚。丁亥，上阅健锐营兵。初彭龄罢，以陈若霖为工部尚书。夏4月壬戌，贷湖北武昌府属道士洑营、荆州城守等营兵 PG 470 丁仓谷，江南徐州镇标中营等驻扎灾区2月钱粮。5月己巳，上诣黑龙潭祈雨。甲戌，雨。增致祭堂子礼。戊寅，增皇太后万寿告祭太庙后殿礼。6月癸巳朔，日食。乙巳，以张师诚为山西巡抚。甲寅，暹罗国王郑佛卒。秋7月丙子，韩崶免，以陈若霖为刑部尚书，陆以庄为工部尚书，姚文田为左都御史。辛巳，大学士戴均元致仕。是月，贷湖北卫昌、德安二营兵丁仓谷。闰7月辛丑，江苏巡抚韩文绮降调，调张师诚为江苏巡抚，以朱桂桢为山西巡抚。壬寅，以韩克均兼署云贵总督。丁未，命孙玉庭为大学士，以蒋攸金舌为协办大学士，均仍留总督任。成都将军呢玛善卒。以奕颢为绥远城将军。辛亥，以福校为山西巡抚。乙卯，免安徽无为等31州县上年水灾旱灾额赋。是月，贷江南二营银米。8月壬戌，命江苏按察使林则徐浚浙江水道。己巳，御试翰林、詹事等官，擢朱方增五员一等，余升黜有差。戊寅，御经筵。庚辰，以苏明阿为贵州巡抚。丙戌，予告大学士伯麟卒。丁亥，以成格为江西巡抚。是月，蠲缓长芦兴国等七场、沧州等七州县上年水灾灶课，甘肃宜禾县早灾额赋。9月壬寅，以黄鸣杰为浙江巡抚。癸卯，免安徽无为等11州县被灾学田租银。是月，给陕西宁羌等四州县灾民口粮。贷江苏瓜州营被灾兵丁银米，陕西安定等县水灾雹灾仓谷。冬10月乙丑，回酋张格尔入乌鲁克卡伦，官军失利，侍卫花山布等阵亡。丙子，巴彦巴图等率兵剿张格尔，败之。张格尔奔喀拉提锦。甲申，予告大学士章煦卒。以孙玉庭奏开王营减水坝，命相机速办。11月己酉，以高堰13堡决口，张文浩交部严议。辛亥，PG471，命文孚、汪廷珍往江南查看高堰决口。调严烺为江南河道总督，以张井署河东河道总督。甲寅，孙玉庭坐徇隐张文浩，免两江总督，以魏元煜署。命兵部尚书玉麟在军机大臣上行走。是月，给安徽宿州、灵璧县及屯坐各卫灾民口粮。贷江宁八旗、两江督标协标兵丁饷银，甘肃静宁等13州县及东乐县丞所属灾民口粮。12月己未朔，上复诣大高殿祈雪。戊辰，授魏元煜两江总督，以颜检为漕运总督。己卯，召明山来京，以长龄为云贵总督。高堰决口合龙。以庆保为乌里雅苏台将军，那清安为热河都统，明山为刑部尚书，穆彰阿署。是月，给云南太和等三县灾民、景东属盐井灶户1月口粮及修屋费，江苏高邮等五州县灾民并清河灾民1月口粮。是岁，朝鲜、琉球来贡。5年春正月，授戴三锡四川总督。辛亥，以三载考绩，予托津、长龄、曹振镛、黄钺、英和、汪廷珍、蒋攸金舌、那彦成、严烺议叙，加琦善总督衔。是月，给江苏高邮等四州县、安徽天长县、泗州卫上年水灾旱灾军民口粮。贷直隶文安、大城二县，河南汝阳、淮宁二县，陕甘宁羌等七州县，甘肃狄道等40州县及肃州州同、庄浪等县丞所属水灾旱灾雹灾籽种口粮，两淮中正场水灾灶户口粮，云南景东被水盐井修费，并免上年额课。2月庚申，御经筵。甲子，以谒陵命庄亲王、托津、卢荫溥、汪廷珍留京办事。戊寅，上奉皇太后谒陵，免经过地方额赋10分之3。上谒昭西陵、孝陵、孝东陵、景陵、裕陵，至宝华峪阅视万年吉地，回銮。甲申，幸南苑行围。是月，给安徽天长县灾民1月口粮。3月戊子朔，上还京师。以琦善为山东巡抚。甲辰，以程PG 472含章为浙江巡抚。壬子，王鼎以一品衔署户部左侍郎。丙辰，免河南积年民欠，并河工加价摊银。是月，贷直隶宝坻、静海二县，甘肃洮州17州县及庄浪县丞所属灾黎籽种口粮，齐齐哈尔被灾旗人耕牛银。夏4月乙丑，免直隶积年逋赋。辛未，以伊里布为陕西巡抚。是月，贷驻扎歉区山西宁武等二营，湖北安陆等三营，荆州水师营、提标后营兵丁仓谷。5月甲午，太监马进喜以在浒墅关伪称奉旨进香，交刑部治罪。谕各督抚，凡遇通缉太监，当认真缉捕。有伪称奉差者，迅即奏办。丁酉，黄钺以年老免军机大臣，专办部务，仍直南书房。命王鼎在军机大臣上行走。调张师诚为安徽巡抚，陶澍为江苏巡抚。戊申，孙玉庭、颜检罢，调魏元煜为漕运总督，以琦善为两江总督。调伊里布为山东巡抚，以鄂山为陕西巡抚。甲寅，以本年漕运迟误，谕切责孙玉庭等。玉庭交部严议，魏元煜、颜检议处。是月，赈贵州镇远府属州县水灾，并免额赋，贷兵丁饷银，给城衙修费。贷湖北荆州驻守等四营驻扎灾区兵丁仓谷。6月，命蒋攸金舌为大学士，仍留直隶总督任。以礼部尚书汪廷珍协办大学士。丁卯，降魏元煜三品顶戴，仍留漕运总督任。孙玉庭、颜检均交琦善督令挑浚运河，工费命玉庭、检、元煜分偿。甲戌，魏元煜卒，以理藩院尚书穆彰阿署漕运总督，前江宁将军普恭署理藩院尚书。乙酉，以陶澍奏，停江南折漕，仍议河海并运。是月，贷福建提标五营、泉州城守营谷价。秋7月丁未，以德英阿为乌里雅苏台将军，和世泰为察哈尔都统。是月，减免直隶等七州县积水地额赋。8月，以嵩孚为刑部尚书，调康绍镛为湖南巡抚，以苏成额为广西巡抚。己未，御经筵。以陈中孚为漕运总督，调成格PG 473为广东巡抚，以武隆阿为江西巡抚。9月乙酉，召那彦成，以鄂山署陕甘总督。调长龄为陕甘总督，赵慎畛为云贵总督，以孙尔准为闽浙总督。调韩克均为福建巡抚，以伊里布署云南巡抚。调武隆阿为山东巡抚，韩文绮为江苏巡抚，以嵩溥为贵州巡抚。庚子，以张井为河东河道总督。甲辰，以德英阿署伊犁将军，松筠署乌里雅苏台将军，普恭署左都御史。喀什噶尔帮办大臣巴彦巴图等率兵剿张格尔，妄杀布鲁特部人，其酋汰列克纠众围巴彦巴图等于喀什噶尔。庆祥使穆克登布等援之，命庆祥缓来京。是月，赈陕西绥德等四州县雹灾。蠲直隶开州等15州县旱灾雹灾新旧额赋。冬10月庚辰，以长龄署伊犁将军，杨遇春署陕甘总督，鄂山回陕西巡抚。命德英阿赴乌里雅苏台，召松筠来京。辛巳，召蒋攸金舌，以那彦成为直隶总督。是月，赈陕西榆林等三县雹灾。11月壬辰，以暹罗国贡船漂没，诏免其补贡，封世子郑福为暹罗国王。庚子，免托津管刑部，以蒋攸金舌代之，并命为军机大臣。乙巳，上诣大高殿祈雪。丙午，除直隶昌黎县捍御滦河地额赋。丁未，雪。命庆祥以将军衔署喀什噶尔参赞大臣。壬子，以庆祥为喀什噶尔参赞大臣兼镶黄旗汉军都统。未任前，以穆克登布署之。授长龄伊犁将军。是月，赈甘肃岷州等六州县水灾雹灾。12月己巳，免山东章丘、邹平二县被水逋赋。戊寅，命科尔沁郡王僧格林沁御前行走。是月，赈奉天锦州府旱灾虫灾。是岁，朝鲜、琉球、暹罗、越南入贡。6年春正月甲申，以双城堡屯田，加富俊太子太保。是月，赈奉天锦州、中前所等处旗户水灾。给江苏沛县灾民口粮。贷奉天宁远州旗民、河南鄢陵等七县、甘肃岷州等12州县、山 PG 474西襄垣县、直隶宝坻等三县水灾旱灾雹灾籽种口粮仓谷。2月戊午，以谒陵命托津、英和、汪廷珍、卢荫溥留京办事。甲戌，上谒西陵，免经过地方额赋十分之三。戊寅，谒泰陵、泰东陵、昌陵。辛巳，上还圆明园。3月癸巳，调张井为江南河道总督。庚戌，赏潘锡恩三品顶戴，为南河副总河。是月，贷山西灵丘县、湖北荆州等五营被灾兵丁仓谷。夏4月甲子，上诣黑龙潭神祠祈雨。甲戌，以邓廷桢为安徽巡抚。丙子，赐朱昌颐等265人进士及第出身有差。是月，给江苏沛县灾民口粮。贷江苏徐州镇三营、湖北德安、宜都二营灾区兵丁钱谷。5月乙未，礼部尚书穆克登额免，以松筠代之，以那清安为左都御史，以明山为热河都统。戊戌，云贵总督赵慎畛卒，调阮元代之，以嵩孚为湖广总督，明山为刑部尚书，庆惠为热河都统。壬寅，免直隶河间等五县积水地亩逋赋。是月，给山东堂邑等12县旱灾口粮。贷直隶广平等五县、山东堂邑等12县、河南临漳等12县、山西隰州营口粮籽种仓谷。6月，赈湖北江陵、当阳二县水灾。给河南临漳等七县旱灾口粮。贷直隶大名镇标等七营被旱兵饷。秋7月癸巳，张格尔纠安集延、布鲁特回众入卡。喀什噶尔回众回应之。命杨遇春为钦差大臣剿之，鄂山署陕甘总督。命武隆阿为钦差大臣赴台湾。己亥，以德英阿为伊犁参赞大臣，伦布多尔济署乌里雅苏台将军。庚子，张格尔陷和阗城，领队大臣奕湄、帮办大臣桂斌等死之。甲辰，命长龄为扬威将军，以武隆阿为钦差大臣，与杨遇春参赞军务。乙巳，以德英阿署伊犁将军。是月，赈江苏高邮等六州县水灾。给湖南醴陵等三州县、山西归化城水灾口粮。贷陕西西乡、盩厔二县水灾籽种，PG 475。奉天锦州府属各驿马乾银。8月，回酋巴布顶等陷英吉沙尔。甲戌，张格尔陷喀什噶尔城，参赞大臣庆祥、帮办大臣舒尔哈善等死之。进陷叶尔羌，办事大臣音登额、帮办大臣多隆武等死之。是月，赈江苏海州等五州县水灾。给萨拉齐水灾口粮。贷山西绥远城浑津黑河水灾口粮。9月己卯朔，黄钺免，以王鼎为户部尚书。辛巳，幸南苑。命固原提督杨芳、甘肃提督齐慎赴阿克苏军营。丁亥，还圆明园。戊子，以博启图为察哈尔都统。辛卯，召穆彰阿来京，以杨懋恬署漕运总督。乙未，以长清为阿克苏办事大臣。己亥，庆廉奏败贼于阿察他克台。辛丑，免阿克苏附近回庄本年应交麦石。癸卯，调格布舍为乌里雅苏台将军。是月，给贵州松桃，山西归化，江苏山阳、盐城二县，江西莲花等七县水灾口粮银谷。冬10月庚申，赠喀什噶尔死事参赞大臣庆祥太子太保。壬戌，免两淮富安等14场水灾灶课。甲子，拨江苏藩关道库银145万两，赈高邮等20州县水灾。是月，给安徽宿州等八州县卫被灾口粮。蠲缓江苏高邮等47州县卫灾民新旧额赋。11月戊子，长龄等奏败贼于阿克苏之柯尔坪。己丑，以台湾平，加孙尔准太子少保。是月，赈湖南茶陵等三州县灾民。贷甘肃秦州等13州县灾民口粮。蠲缓盛京牛庄等处水灾粮租，湖南茶陵等五州县水灾新旧额赋。12月戊申朔，以杨健为湖北巡抚，以讷尔经额为漕运总督。丙辰，四子部扎萨克亲王伊什楚克鲁布以僭妄削爵。戊午，调英和为理藩院尚书，禧恩为户部尚书，穆彰阿为工部尚书。是岁，琉球、朝鲜入贡。PG 476。7年春正月丁酉，和阗回众降，命优赉之。寻复为张格尔所陷。庚子，以惠显为驻藏办事大臣。是月，展赈江苏高邮等23州县卫军民、两淮丁溪等九场灶户水灾。给安徽泗州、五河县及屯坐各卫，奉天白旗堡、小黑山二处灾歉口粮。贷直隶开州等10州县、甘肃秦州等17州县、河南原武等四县、两淮富安等五场、江西莲花等五县灾歉口粮籽种，河南修武、封丘二县，山西萨拉齐灾民仓谷，江苏川沙等三营、青村等八营银米。2月甲戌，上诣黑龙潭祈雨。是月，贷江苏狼山等三营毗连灾区兵饷。3月己丑，赈江苏高邮等州县水灾。丙申，长龄等奏败贼于洋阿尔巴特。晋长龄太子太保。丁酉，上诣黑龙潭祈雨。己亥，长龄等败贼于沙布都尔，获安集延回目色提巴尔第。命蒋攸铦、穆彰阿查勘南河，以那清安署工部尚书。癸卯，以会显为驻藏大臣。甲辰，雨。是月，镇江苏高邮等州县灾民。代甘肃张掖等三县、直隶开州等六州县平民口粮。夏四月丙午朔日食。寤申、长陵等奏败贼于阿克瓦巴特。与长陵子姜、加杨玉春太子太傅、武隆阿太子少保。壬子、长 陵等克喀什噶尔、张格尔顿。辛酉，进克因吉沙尔，以张格尔为祸，褫长陵子姜、杨玉春太子太傅、武隆阿太子少保。五月庚辰，杨方克和田，获回木噶尔勒等，诛之。壬午，陆以庄勉、以王尹之为工部尚书。癸未，琦善、张景、潘锡恩。壬乙，琦善免两江总督，以蒋幽金蛇代之，以托经管刑部。丁 亥，命穆彰阿在军机大臣上学习行走。闰五月乙巳朔，免回疆巴城新旧额驸。丙午，命杨玉春回，以杨方为参赞大臣。寤申，调易号为盛京将军，靳昌为绥远丞。将军。是月，代湖北黄州协道士傅迎兵丁谷时。P G四百七十七。六月壬午，上易黑龙潭祈雨。丙戌，雨。秋七月壬子，协办大学士、礼部尚书汪廷琛卒。靳昌免镇。 黄旗领侍卫内大臣，以镇亲王乌尔公阿代之。丙辰，以姚文田为礼部尚书，汤金昭为左都御史。丁巳，命卢应普协办大学士。己未，因何以师察家丁，始协办大学士、理藩院尚书、子江。赵复浚为理藩院尚书，协办大学士。以伯企图为吉林将军。乙，安福为察哈尔都统。辛酉，热河都统申寅勉，以纳清安代之。 癸亥，纳清安仍为左都御史。因何始太子太保，降二品顶戴，为热河都统。乙丑，以武隆阿为喀什噶尔参赞大臣，以卢坤为山东巡抚。 戊辰，免甘肃兵差过境之各州县额驸，协济军需之。甘肃、陕西各州县额驸十分之六。庚午，论喀什噶尔等四城收。复恭、复杨玉春太子太保，加乐山、卢坤太子少保。壬申，乙。 再定回疆，进曹镇拥太子太师、蒋幽金蛇、文福太子太保、加王鼎、玉林太子少保。是月，给奉天、锦州等三府州县水灾祈名、口粮。八月癸未，万寿节，停盐宴。丙申，调卢坤为山西巡抚。以琦善为山东巡抚。是月，镇陕西略阳县、湖北江陵、监利二县水灾，给江淮等处被灾邦丁月粮，捐还江苏高邮等四十七州。县未被水兴旧额驸。 九月癸丑，以孝穆皇后子宫以宝华玉命皇长子义伟祖殿。丙辰，上谥孝穆皇后子宫前殿酒，授医礼部云南巡抚。戊午，免兵差过境之陕西华州等二十二州县额驸十分之六。庚申， 上叶东陵，免经过地方本年额驸十分之五。癸亥，叶昭西陵、孝陵、孝东陵、景陵、玉陵、赵长陵，以德音阿为伊犁将军。晋代军援太子太师。是日，回銮。庚午，以杨国桢为河南巡抚。免兵差过境之盛京省城及所属开原等十四处其名额赋十分之四。是月，加镇陕西略阳县水灾。P G四百七十八。冬十月庚辰，免嘉庆二十五年至道光五年各省民强赈杂钱。两。壬午，皇太后万寿圣节，奉懿旨停盐宴。丙戌，礼部尚书姚文填促，以汤金昭代之，以潘世恩为都察院左都御史。庚寅，八崩阿勉，以俄勒金为科布多参赞大臣。丁酉，以伦布多尔济为库伦蒙古办事大臣。是月，镇湖北江陵，监吏二县及屯作各。为水灾，给奉天广宁县备水站丁口粮，代山西定襄、潞城二县。旱灾雹灾仓谷，黑龙江莫尔根城欠收口粮。十一月乙巳，命长陵都同杨芳办理回疆善后事宜。丙午，赵纳雁臣。庚戌，授纳雁臣钦差大臣，会同长陵筹办回疆善后事宜。以图之身属直隶总督。己巳，免奉天、辽阳等七州县的丁寅十分之四。是月，镇甘肃岷州等六州县水灾雹灾。十二月，以晏德为乌里雅苏台将军。是岁，朝鲜、琉球、暹罗入贡。八年春正月丙午，以松云署热河都统，纳清安署礼部尚书。戊申，授刘宾侍浙江巡抚。壬戌，长陵奏获张格尔。癸亥，封长陵威永公，授御前大臣，封杨芳果永侯，调果骑司欢为绥远 陈将军。乙丑，晋曹镇拥太傅、文福太子太傅、玉林太子太保，加穆彰阿太子少保，并充军机大臣，授扬玉春陕甘总督。丙寅，晋江幽金蛇太子太傅、复阴河太子太保，命纳雁臣任以钦差大臣赴喀什噶尔，协杨芳办善后。丁卯，加喜恩太子少保。是月，给江苏沛县平民口粮，代直隶沧州等九州县灾欠口粮。湖北江 陵、监利二县及屯作各卫子种，山西定襄等四县仓谷，江苏江宁、京口住房修屋费。二月乙亥，群臣以载定回疆，上尊号，却之，命议上皇太后徽号。 都察院左都御史史志光促。三月庚子朔，日食。乙巳，上刑为至丁巳皆如之。戊申，上海公。是月，代直隶开州等六州县平民口粮。P G四百七十九。 夏四月，调果骑司欢为黑龙江将军，以特伊顺宝为绥远城将军。是月，代山西代州等二十四州县欠收湖北驻兵灾区。荆州水师各营仓谷。 五月己酉，以获张格尔遣官告祭太庙，设祭，行献俘礼。庚戌，御午门授服。晋长陵太保，加杨芳太子太保。壬子，上。庭讯张格尔罪，折于市。丁巳，命徒平定回疆四十功臣及军机。大臣曹镇墉、文福、王鼎、御林项羽子光阁。是月，带湖北驻扎塍曲黄州，携兵丁仓谷。六月癸酉，扬威将军、大学士长林凯旋，命镇亲王乌尔公阿等迎劳。丙子，命长林管理藩院。秋7月甲辰，朝鲜国王李阳以回疆平定，遣使表贺进方物。丙午，以升寅为热河都统，以那清安署礼部尚书。8月丁丑，万寿节，停止筵宴。己卯，以成格为热河都统，调卢坤为广东巡抚，以徐炘为山西巡抚。甲申，命奕绍、托津、富俊、陈若霖留京办事。是月，给浙江淳安等四县水灾口粮。贷长芦被淹灶户工本。蠲缓浙江淳安等四县新旧额赋。9月戊戌朔，日食。丙午，上谒东陵，免经过地方额赋十分之三。丁未，以宝华峪工程不慎，褫英和职，降戴均元三品顶戴。己酉，谒昭西陵、孝陵、孝东陵、景陵、裕陵，并祭孝穆皇后殡宫。褫戴均元职。庚戌，谒裕陵，行大飨礼。辛亥，下英和于狱，籍其家。癸丑，上还圆明园。甲寅，上谒西陵，免经过地方额赋十分之三。丁巳，谒泰陵、泰东陵、昌陵。戊午，谒昌陵，行大飨礼。庚申，逮戴均元下狱，籍其家。辛酉，上还圆明园。调特依顺保为黑龙江将军，以那彦宝为绥远城将军，达凌阿为塔尔巴哈台参赞大臣。是月，赈两淮海州属中正等三场灶户水灾。贷回疆西四城兵丁茶价银。冬10月庚午，英和遣戍黑龙江。甲午，复惇郡王绵恺为惇亲PG 480王。是月，赈江苏海州等三州县卫、浙江建德等五县水灾。给江苏高邮等九州县、安徽泗州等26县水灾旱灾1月口粮。贷奉天广宁等处水灾旗民口粮，浙江富阳县贫民谷石，齐齐哈尔等处旗营官庄银粮。蠲缓江苏海州等36州县卫、安徽泗州等26州县、浙江海宁等13州县旱灾水灾新旧额赋。11月甲辰，上皇太后徽号曰恭慈安豫康成皇太后。乙巳，以加上皇太后徽号礼成，颁诏天下，覃恩有差。己未，释戴均元。是月，赈浙江富阳县水灾。给盛京宁古塔等处水灾口粮。12月辛巳，那彦成奏招降附霍罕之额提格讷部落，谕嘉之，令妥为抚驭。是岁，琉球、朝鲜入贡。9年春正月丁未，希皮察克爱曼布鲁特阿仔和卓来降。壬子，杨芳加太子太傅。是月，给安徽泗州等五州县并屯坐卫、江苏海州等15州县卫灾民口粮。赈两淮板浦等三场被灾贫丁。贷山西代州、解州水灾籽种，河南上蔡县水灾仓谷。2月己巳，御经筵。庚午，上奉皇太后幸圆明园。霍罕西南达尔瓦斯部落遣使内附，谕嘉奖却之。甲午，命吉林将军博启图为御前大臣，以瑚松额代之。3月丙午，上幸南苑。丁未，上行围，至辛亥皆如之。辛亥，西藏徼外拉达克部长呈进奏表。壬子，上还圆明园。甲寅，上御阅武楼阅京营兵。戊午，召琦善，以讷尔经额为山东巡抚，朱桂桢为漕运总督。夏四月癸酉，赵岱山西以其善为四川总督。壬午，屠之。申以晏臾错误降松云署直隶总督。丙戌，凤凰太后御寒灰楼。越皇子及侍卫等齐设。戊子，赐李政均等二百二十一人进士籍。帝初申酉差。是月，代湖南甘州等五州县上年旱灾口粮子种。山西朔州等二十三州县欠收仓谷。P G四百八十一。五月丁酉，移孝穆皇后子宫于宝华御正殿，神牌于东配殿。是月，代湖北荆州城守、水师二营及宜都营备水仓谷。六月乙丑，以伏校为科部多参赞大臣。己巳，免西藏喀拉、乌苏等处雪灾番族共马营，并抚恤达木巴旗被灾官兵户口。甲戌，伊犁将军德音阿促以御林代之。调松云为兵部尚书。乙，伯乞图为礼部尚书。丁丑，诏安抚以伏克金额署察哈尔都统。是月，代三姓地方上年备水仓谷。七月己亥，申盐越海关官营出洋，私货入口径。以扎隆阿为喀什噶尔参赞大臣。丁巳，越南国王以母老乞升旗，上加赖之。是月，镇广西洛荣永福二县水灾，免安徽四州五河县、凤阳、四州二卫上年备水钱粮十分之一。八月癸亥，以叶圣经祖灵，命驿少、托经、汤经昭、明山、刘经办事。庚辰，上凤凰太后叶圣经祖灵。九月壬辰朔日食，免秘鲁经过之承德等五州县本年额赋，及帮办差务之岫岩等九州县额赋十分之五。壬寅，朝鲜。 共使李相黄等迎进。乙巳，上亲赦，并阅圣经官兵等其赦。丁未，上谒永陵。戊申，行大享礼，乐兴京城。己酉，伯乞图降。 调以其音为礼部尚书。上谒福陵，陵殿弘义宫额亦都木加，恩厚亦伯克顺等。癸丑，行大享礼。上至圣经亦太庙宝册前，行礼。乙卯，上谒天坛、堂子。凤凰太后幸加印堂， 灵殿刻琴。郡王岳托木。朝鲜国王李阳遣使贡方物。戊午，义德坛、灵殿。执役公费因东木。己未，上御大正殿，赐护从王、公、大臣。蒙古王贝勒、贝子供给圣经文武官员宴赏有差。十月，以潘世恩署礼部尚书。辛未，皇太后圣寿节上律。护从王、公、大臣谥皇太后行宫行庆贺礼。上奉皇太后幸城海楼。壬午，夜御临。甲申，以吴光岳为江西巡抚。乙酉，上奉皇太后孩宫。士钺，给安徽泗州等五州县尉一月口粮。P G四百八十二。十一月丁巳，赵英会调陈格为乌鲁木齐都统，以玉恩为热河都统。士钺，朕奉天、辽阳等五处备灾齐民口粮。十二月甲子，缅甸国王孟继遣使表贺，乙亥，抚恤西藏三十九族成灾番民。士钺，镇山东义都、灵渠二县的赈灾捐值。 立隆平、宁静二县挖地而复之五。十年春正月丁巳，暹罗国王政府遣使表贺，并供方物。士钺，镇江苏沛县、安徽盱眙等六州县尉旱灾水灾，代直隶沧州、盐山二州县、甘肃高兰等十四州县旱灾水灾银谷。二月壬戌，上谕京盐。丁卯，命缉捕河南萧匪、捻匪。丁丑，命缉捕江西上游县会匪。三月庚寅，以夜西临，命鄢绍、脱津、长陵、泸印普流经 办事。己亥，免湖南澧州兵胡於田而复并遣介子总营、人营。上奉皇太后夜西临，以申寅为绥远城将军。甲辰，调胡松而为 盛京将军，以福克金阿为吉林将军，武忠娥为察哈尔都统。丙午，上谒泰陵、泰东陵、昌陵。己酉，上幸南苑。庚戌，上行 为至仁子如之。仁子以哈萨克汗阿勒坦沙拉等请遣其子入晋，命至热河避建。四月辛未，升晋外省财部胜任知员改京职。五月辛酉，河南、直隶毗连十四州县地震，命嘉义抚恤。 六月辛卯，蒋幽金蛇有疾，以桃树署两江总督。乙未，乙辰，祖洛为湖南巡抚。七月丙子，暹罗遣使贺万寿供方物，免江苏海州四州县旧 遣而复。八月乙未，万寿节，停盐宴。庚戌，召蒋幽金蛇来京，授桃树两江总督，调卢坤为江苏巡抚，以朱贵珍为广东巡抚。命吴邦庆以三品衔署漕运总督。是月，嘉镇湖北监利等四县水灾。九月戊午，安吉颜回匪复入喀什噶尔，邦办大臣塔斯哈战。P G四百八十三。败，死之，遂为喀什噶尔城。命玉林等往剿。 命杨玉春驻宿州。杨芳、胡超率陕甘兵协剿，以乐山署陕甘总督，徐信署陕西巡抚，阿勒金阿署山西巡抚。己未，以杨玉春为钦差大臣、督办 军务，以英会署黑龙江将军。丁卯，命长陵为钦差大臣律贵。伦、阿勒罕保等赴新疆。辛未，以育英属黑龙江将军。乙亥，上越火器迎宾。丁丑，大学士蒋幽经舌以宴御侮将侍郎赵。徐信来京，以严伯涛属陕西巡抚，以卢应普为大学士、理鸿宾，协办大学士、人流两广总督任。调汤金昭为吏部尚书，王隐之为礼部尚书，潘世恩为工部尚书，朱士燕为左都御史。是月，正直隶磁州等三州县的赈灾，四川彭城等二县水灾。十月，以卢应普为体仁阁大学士。戊子，以傅呢杨阿为浙江巡抚。乙未，仍授长陵为扬威将军，命哈亮阿、杨芳参赞军。五、庚子，以乐善为乌里雅苏台将军。辛丑，以军事持务、尺伊犁参赞大臣荣安执并所袭子爵。壬寅，以恩民为乌里雅苏台参赞大臣。癸卯，回匪范晔、尔羌、毕昌等即败之。丁未，逮荣安。壬子，召傅呢杨阿来京。是月，正直隶大臣、文安二县灾。丙，给安徽芜湖等五州县尉口粮，代黑龙江等三处齐民仓谷。甘肃高兰等十一州县平民口粮。十一月，以杨义曾为湖北巡抚。乙亥，升谕李鸿宾等查办广东会匪。丁丑，谕吴光悦查办江西赣南会匪。壬午，嵩孚降调，以卢坤为湖广总督，调程祖洛江苏巡抚，苏成额湖南巡抚，以祁为广西巡抚。以阿勒精阿为江西巡抚。是月，赈河南安阳等三县地震灾。给江西庐陵县水灾修屋费。12月癸巳，托津免管刑部，以卢荫溥代之。丙申，喀什噶尔、英吉沙尔回匪平。予死事喀什噶尔帮办大臣塔斯哈都统衔。是月，赈云南嶍瓘县水灾。贷江苏苏州等四府州属驻近灾区兵丁银米。PG 484。卷第18，本纪第18，宣宗本纪2。11年春正月辛酉，扎隆阿免，以哈哴阿、杨芳护理喀什噶尔参赞大臣。乙丑，容安论斩。丙子，以魏元烺为福建巡抚。朝鲜国王李阳请封其孙奂为世孙，贡方物。是月，给江苏沛县、安徽芜湖等八州县卫、浙江富阳县被灾口粮。贷三姓、双城堡兵民，直隶磁州等九州县，湖南安乡、华容二县，河南武安县，甘肃会宁等五县被灾口粮、屋费、籽种。蠲缓吉林等四处兵民新旧额赋。2月己丑，御经筵。辛卯，以谒西陵，命奕绍等留京办事。那彦成以驱逐安集延回民启衅，褫太子太保，并褫其子容照侍郎。乙未，褫那彦成职，调琦善为直隶总督，王鼎署。以鄂山为四川总督，那彦宝署。史谱为陕西巡抚。戊戌，申禁各省种鬻鸦片。辛丑，上谒西陵。乙巳，谒泰陵、泰东陵、昌陵。上阅视万年吉地，赐名龙泉峪。丙午，上再谒昌陵，行敷土礼。御隆恩殿行大飨礼。是月，贷湖北荆门营上年被水兵丁仓谷。3月癸丑朔，释英和并其子奎照、奎耀回京。广东黎匪作乱，命李鸿宾剿之。辛酉，以广东贸易英吉利人违禁令，命李鸿宾等查覆。是月，贷湖北督标、抚标暨武昌、黄州各营兵丁仓谷。夏4月戊子，上阅健锐营兵。癸卯，上诣黑龙潭神祠祈雨。PG 485。广东黎匪平。5月丙寅，汤金钊缘事降，并罢上书房总师傅。调潘世恩为吏部尚书，朱士彦工部尚书，白镕都察院左都御史。戊辰，命长龄赴喀什噶尔商办剿抚及善后事宜。辛未，雨。6月丙申，申定官民买食鸦片烟罪例。己亥，赈安徽泗州等25州县水灾。庚戌，以湖北沔阳等20州县水灾，命平粜仓谷，免湖北关津米税。是月，给江苏上元等九县卫水灾口粮。贷江苏淮安卫灾屯籽种。秋7月戊午，命陶澍偕程祖洛办江苏灾赈。以安徽水灾，准邓廷桢买邻省米麦平粜，并备兵糈。癸酉，以诬陷回王伊萨克叛逆，扎隆阿论斩。辛未，移回疆参赞大臣及和阗领队大臣驻叶尔羌，添设总兵驻巴尔楚克。己卯，命穆彰阿、朱士彦往江南查办赈务。是月，给湖南武陵等五州县、贵州桐梓县、石岘卫水灾口粮。贷江苏江宁等六营灾区兵饷。8月己丑，万寿节，上诣皇太后宫行礼。御正大光明殿，王以下文武各官、蒙古王公、外藩使臣等行庆贺礼，停筵宴。辛卯，晋长龄太傅。乙未，松筠病免，调穆彰阿兵部尚书，富俊工部尚书。以博启图为理藩院尚书。辛丑，暹罗国王遣贡使载内地遭风官民回广东，温谕奖赉之。癸卯，以保昌为热河都统。以吴荣光为湖南巡抚。是月，给江苏甘泉等11州县、湖北江夏等16州县、江西德化等20县水灾口粮籽种。贷江南江宁驻防及溧阳营兵米。9月甲子，福克精阿缘事褫职，以宝兴为吉林将军。丁丑，越南国王遣使送遭风难民回福建，温谕奖赉之。冬10月，严烺病免，以林则徐为河东河道总督。己丑，改喀什噶尔帮办大臣为领队大臣。乙未，命截留江西漕米8万石赈南昌、九江饥民。是月，赈安徽无为等23州县卫、江苏PG 486上元等26州县、浙江仁和等七县卫、两淮丁溪等六场水灾。给安徽桐城等10州县、湖南武陵等五县、江西德化县口粮、修屋费。贷甘肃皋兰等18州县口粮，湖南武陵、龙阳二县民堤修费。11月丙辰，大学士托津病免。授吴邦庆漕运总督。己巳，松筠罢内大臣，降三品顶戴休致。是月，贷奉天铁岭等五州及巨流河四处口粮，江西南昌等六县修堤费。蠲缓宁古塔、双城堡雹灾霜灾新旧额赋。12月乙酉，以富俊为大学士，管兵部，文孚协办大学士。调穆彰阿为工部尚书，以那清安为兵部尚书，升寅为都察院左都御史，彦德为绥远城将军。乙巳，以吴邦庆为江西巡抚，苏成额为漕运总督。是月，展赈湖北江夏等16州县水灾。给江苏上元等25州县卫及丁溪15场水灾口粮。贷江苏镇江等27营、湖南常德、澧州各营水灾兵饷。12年春正月辛酉，免浙江杭州等三府商船米税。丁卯，陈若霖免，以戴敦元署刑部尚书。癸酉，王引之丁忧，以汪守和为礼部尚书。是月，赈安徽怀宁等21州县水灾旱灾，并给怀宁等17县卫贫民口粮。贷直隶大名等四州县、河南商丘等三县灾民米谷，陕西葭州等四州县、江西南昌等16县、湖北江夏等20州县卫、湖南武陵等10州县卫、甘肃渭源等七州县、贵州桐梓县灾民口粮籽种。2月戊寅，湖南江华县瑶贼赵金龙作乱，命卢坤等剿之。己卯，御经筵。甲申，梁中靖奏查办邪教株连冤抑，谕斥之。辛卯，钟昌降调，授戴敦元刑部尚书。乙未，闽浙总督孙尔准卒，以程祖洛为闽浙总督，林则徐为江苏巡抚，吴邦庆为河东河道总督，周之琦为江西巡抚。丙申，命李鸿宾剿瑶贼。壬寅，以谒东陵，命奕绍等留京办事。PG 487。3月己酉，湖南提督海凌阿、副将马韬等剿瑶贼于宁远，失利，死之。壬子，上谒东陵，免经过地方额赋十分之三。乙卯，上谒昭西陵、孝陵、孝东陵、景陵、裕陵。丙辰，召瑚松额，以奕颢署盛京将军。己未，上幸南苑行围。庚申，召长龄。癸亥，上还京师。庚午，命户部尚书禧恩赴湖南剿瑶贼，以文孚署户部尚书。是月，展赈湖北江夏、汉川二县水灾。给安徽青阳县灾民口粮。贷甘肃皋兰等七州县灾民、湖南乾州等五州县屯丁口粮籽种，湖北督标、提标及武昌城守营被灾兵丁仓谷。夏4月癸巳，祈雨。戊戌，雨。辛丑，赐吴钟骏等206人进士及第出身有差。乙巳，卢坤等败瑶贼于羊泉，尽歼之，获赵金龙子及贼首50余人。是月，再给江苏扬州水灾仓谷。5月丁未，减福建水陆各营及浙江马步兵有差。壬子，以赵金龙已毙，余贼悉平，赏卢坤、罗思举双眼花翎、一等轻车都尉世职，加湖南提督余步云太子少保。乙卯，教匪尹老须等伏诛。庚申，上祈雨于黑龙潭。戊辰，上诣天神坛祈雨。己巳，诏刑部清厘庶狱。是月，贷山西大同等三县被灾兵民仓谷。6月庚辰，上步诣社稷坛祈雨。壬午，求直言。丁亥，上诣黑龙潭祈雨。壬辰，以广东提督刘荣庆剿连州瑶贼失利，褫职，李鸿宾褫职留任。癸巳，上步诣方泽祈雨。乙未，富俊以旱乞罢。不允。丙申，霍罕遣使进表，归所掳喀什噶尔回民。丁酉，复松筠头品顶戴。癸卯，上自斋宫步诣圜丘行大雩礼。是日，雨。甲辰，命禧恩、瑚松额自湖南赴广东剿瑶贼。是月，贷江苏淮安卫水灾屯田籽种。秋7月丁未，宥容安，遣戍吉林。戊申，以钟昌为科布多参赞大臣。命程祖洛清理浙江盐政。和阗回塔瓦克等纠众作乱，捕诛之。乙丑，广西贺县瑶盘均华等作乱，祁剿平之。是月，赈福建澎湖风灾。给湖北天门县水灾口粮。PG 488。8月，陶澍奏英船再入内洋，或不遵约束，当严惩。谕以启衅斥之。甲午，李鸿宾褫职，并提督刘荣庆逮问。调卢坤为两广总督。命阮元协办大学士，仍留云贵总督任。以讷尔经额为湖广总督，钟祥为山东巡抚。是月，赈山西朔州水灾。蠲缓安徽怀宁等29州县卫上年水灾旱灾额赋。9月甲辰朔，以尹济源为山西巡抚。丙午，南河龙窝汛堤盗决，命穆彰阿会同陶澍查办，张井褫职留任。丁未，以英吉利船阑入内洋，命沿海整饬水师。甲寅，以特依顺保为伊犁将军。戊午，广东连州瑶平。湖南瑶赵福金等伏诛。是月，给江苏桃源县、湖北天门县等七县卫水灾口粮。贷山西山阴县歉收仓谷。闰9月丁亥，上简阅健锐营兵。壬寅，以朝鲜国王李阳却英吉利贸易，下诏褒奖之。是月，赈直隶阜平等10州县灾民。贷河南祥符等七州县、陕西兴安府水灾口粮，贷齐齐哈尔等处被旱兵丁银谷。冬10月乙巳，广东曲江、乳源两县盗匪作乱，剿平之。丙午，命朱士彦、敬徵往江南查办事件。乙丑，命穆彰阿至湖北会同讷尔经额查办事件。是月，赈直隶吴桥、东光二县，江苏桃源等三州县，湖北汉川等四县卫，安徽五河县，两淮板浦等三场水灾旱灾。给江苏海州等四州县，安徽五河等11县卫，湖南安乡、华容二县，奉天锦州府属旗民口粮。贷山西大同镇灾区驻防仓谷。蠲缓直隶吴桥等17州县，江苏桃源等63州县卫，安徽五河等39州县卫，浙江海宁等22州县卫、仁和场，两淮富安等14场，湖南安乡等七州县卫，山西隰州等六州县，湖北汉川等26州县卫水灾旱灾雹灾新旧额赋。11月戊寅，命署福州将军瑚松额为钦差大臣，都统哈哴 PG 489 阿为参赞大臣，赴台湾剿匪。丙申，拨京仓米1万石赈顺天府武清等八州县灾民。丁酉，李鸿宾遣戍乌鲁木齐，刘荣庆遣戍伊犁。是月，贷陕西汉中等五府州属、甘肃宜禾县被灾口粮，吉林等七处籽种。蠲缓甘肃宜禾县逋租。12月甲辰，拨浙江、江西仓谷20万石济福建民食。丙午，卢荫溥予假，命王鼎管刑部。己巳，以孝顺岱为科布多参赞大臣。是月，贷直隶灾区各营兵饷，山西丰镇等六州县灾民仓谷。是岁，朝鲜、南掌、琉球、暹罗入贡。13年春正月丁丑，台湾嘉义匪首陈办伏诛。己卯，昇寅等查覆西安将军徐锟赃款属实，褫职。丁酉，以麟庆为湖北巡抚。桃南决口合龙。2月甲辰，上御经筵。己未，四川越巂等处夷匪作乱，命那彦宝、桂涵剿之。庚申，赈被灾多伦诺尔租种蒙古地贫民，并谕此后口外偏灾不得援请。壬戌，以汪守和兼署吏部尚书。是月，赈直隶蓟州等七州县灾民。贷陕西汉中等五府州贫民仓谷。3月丙子，大学士卢荫溥致仕。辛巳，上阅火器营兵。丙申，卢坤奏获越南盗陈加海等，洋面肃清。戊戌，以麟庆为江南河道总督，以鄂顺安为湖北巡抚。庚子，雨。是月，贷直隶紫荆关营兵，奉天锦州府属兵丁，湖南乾州等五县屯丁、苗佃仓谷。夏4月壬寅，调鄂顺安为山西巡抚，尹济源为湖北巡抚。乐善迁福州将军，调庆山为乌里雅苏台将军。丁未，雨。戊申，瑚松额迁成都将军，调宝兴为盛京将军，保昌为吉林将军。以苏成额为热河都统，贵庆为漕运总督。己酉，命潘世恩为体仁阁大学士，管户部。调朱士彦为吏部尚书，以白镕为工部尚书。PG 490。汤金钊为左都御史。乙卯，免道光11年、12年喀什噶尔、叶尔羌额贡。己巳，皇后佟佳氏崩。是月，贷盛京义州兵米、湖南新田县民瑶籽种。5月辛未朔，赐汪鸣相等220人进士及第出身有差。丁丑，杨芳剿越巂夷匪，大败之，进剿瓘边夷匪。己丑，瓘边匪首桑树格等伏诛。丁酉，禧恩免御前大臣、户部尚书，改为理藩院尚书。命大学士长龄管户部，潘世恩管工部。调穆彰阿为户部尚书，博启图为工部尚书。己亥，四川瓘边夷匪平。6月庚子朔，日食。是月，贷直隶博野等三县雹灾籽种。7月甲申，御试翰林、詹事官，擢田嵩年三员为一等，余升黜有差。壬辰，册谥大行皇后为孝慎皇后。调祁广东巡抚，以惠吉为广西巡抚。是月，赈贵州古州等四县水灾。8月，是月，赈贵州都江等二水灾。9月庚午，移孝慎皇后梓宫于田村，上临送。乙亥，晋杨芳一等侯。壬辰，以贵庆为热河都统，调嵩溥为漕运总督。调史谱为贵州巡抚，以杨名飏为陕西巡抚。甲午，免云南昆明等10州县地震灾本年额赋，并赈之。是月，赈江苏上元等六县水灾。10月戊午，调布彦泰为伊犁参赞大臣，常德为塔尔巴哈台参赞大臣。己未，以汤金钊为工部尚书，史致俨为左都御史。是月，赈江苏上元等12县卫，湖南安乡、华容二县，直隶曲阳县，黑龙江三处灾民。赈湖北武昌等六县水灾。给安徽怀远等六县灾民口粮。11月丙戌，上诣大高殿祈雪。以裕泰为贵州巡抚。丁亥，以武忠额为热河都统，以凯音布署察哈尔都统。12月丁巳，减免直隶河间等五县水淹地赋。是月，赈江苏上元等12县卫水灾。PG 491。是岁，朝鲜、越南、琉球、缅甸入贡。14年春正月丁卯朔。辛未，文孚免正黄旗领侍卫内大臣，以载铨代之。丁丑，缅甸贡使聂纽耶公那牙卒于京师。庚辰，广东儋州黎匪作乱，饬卢坤剿之。甲申，以浙江杭州等府灾，免外商及浙民运米关税。福建永安等县土匪掳人勒赎，捕治之。允浙江杭州、湖州两府所属漕粮红白兼收，籼粳并纳。丁亥，命潘世恩在军机大臣上行走。戊子，以三载考绩予长龄等议叙。命松筠以都统衔休致。祁奏越南谅山解围，七泉夷州知州阮文泉等求入关，拒之。是月，赈直隶曲阳县贫民。给江苏上元等八县，浙江海宁等四州县，江西南昌等22县上年灾歉口粮籽种。贷山西朔州等10州县、陕西葭州等14州县、江西南昌等六县、湖北武昌等18州县卫、湖南澧州等四州县、甘肃皋兰等九州县上年被灾仓谷口粮籽种。2月丙申朔，朱士彦给假省亲，以汤金钊署吏部尚书。改巴尔楚克换防总兵为副将。己亥，上御经筵。癸卯，昇寅等查办山东、河南事件，以敬征署左都御史。乙巳，释李鸿宾、刘荣庆回籍。丙午，以江苏粮价增昂，免四川、湖广商米各关船税。戊申，以广东学政李泰交自缢，命卢坤彻查。己酉，定山东运河查泉章程。庚戌，以谒西陵，命奕绍等留京办事。壬子，命凯音布查办乌里雅苏台事件。以苏勒通阿署察哈尔都统。辛酉，朱士彦忧免，调汤金钊为吏部尚书，以汪守和为工部尚书，史致俨为礼部尚书，何凌汉为左都御史。乙丑，大学士富俊卒。是月，给江苏上元等八县卫上年被灾口粮。贷贵州古州上年被灾籽种。3月庚午，明山病免，以成格为刑部尚书，那清安兼署。以长清为乌鲁木齐都统，兴德为叶尔羌参赞大臣。癸酉，上谒西陵，诣田村孝慎皇后梓宫前奠酒，免经过额赋十分之三。丁 PG 492丑，上谒泰陵、泰东陵、昌陵。庚辰，上还京师。壬午，上临故大学士富俊第赐奠。乙酉，以喀尔喀游牧被灾，准凯音布请，缓勘地界。免四川夷匪滋扰之清溪等三县，并宁越、越巂两营上年额赋。夏4月丁酉，以给事中黄爵滋奏，命各省督抚兴复书院，选择山长，查保甲，修水利，筹积贮，严禁扣饷派兵积弊，查究偷漏洋税，并禁纹银出洋及私铸洋银。戊戌，除直隶乐亭县水冲官地租赋。丁未，仪郡王绵志卒。甲寅，临故仪顺郡王绵志第赐奠，以其子奕絪袭贝勒。丁巳，命侍郎赵盛奎、在籍前河督严烺会同富呢扬阿查勘浙江塘工。辛酉，以苏清阿为伊犁参赞大臣。甲子，上诣田村孝慎皇后梓宫前行周年祭礼。是月，贷山西岳阳等12州县歉收民屯仓谷。5月己巳，以恩铭署漕运总督。壬申，授凯音布察哈尔都统。癸酉，免云南昆明等10州县上年地震灾赋。辛巳，上至田村孝慎皇后梓宫前奠酒。丙戌，命卢坤等驱逐英吉利贩鸦片趸船，勿任停泊。庚寅，修山东阙里至圣孔子林庙。甲午，申谕多尔济喇布坦等与俄罗斯交涉事件务遵旧章。是月，贷淮安、大河二卫歉收屯田籽种。6月戊申，以福建省城水灾，准运古田、福清二县仓谷及厦门商贩米平粜。癸丑，以鄂尔多斯达拉特旗私租蒙地民人拒捕伤台吉，命鄂顺安捕治之。壬戌，实授恩铭漕运总督。是月，蠲缓叶尔羌等三城回户逋粮。秋7月乙丑，饬查漕运亏短积弊，并申禁京城私贩接济回漕。丁卯，博启图给假，以奕颢署工部尚书。戊辰，霍罕伯克以准通商免税，遣使表贡，并请年班入觐，允之。庚午，命苏清阿查勘巴尔楚克、喀什噶尔垦田。免福建台匪滋扰之四县，暨淡水抄叛各产租谷。壬申，命特依顺保等妥议沿边会哨章 pg 493 程。程祖洛奏获洋盗刘四等，诛之。甲戌，四川瓘边支夷作乱，命瑚松额、杨芳等查办。赈江西水灾。丙子，工部尚书博启图卒，调耆英为工部尚书，升寅为礼部尚书，敬征为左都御史。壬午，以桂良为河南巡抚。戊子，东河朱家湾决口。是月，赈江西南昌等13县水灾。给湖南武陵等七县卫被水军民口粮并修屋费。8月己酉，改建浙江北海塘为石塘。癸丑，以武忠额为乌里雅苏台将军，伦布多尔济署。以嵩溥为热河都统。庚申，四川瓘边支夷平。卢坤奏英商律劳卑来粤，致书称大英国，请暂停贸易。谕是之。辛酉，上诣孝慎皇后梓宫前奠茶酒。是月，赈盛京盖州等三处，浙江建德、淳安二县，江西南昌等25县水灾。贷甘肃皋兰等六县旱灾仓谷。蠲缓江西南昌等25州县新旧额赋。9月乙丑，英吉利兵船入广东内河，褫卢坤职留任。庚午，上阅健锐营兵。癸酉，英吉利兵船出口，复卢坤太子少保，仍革职留任。是月，赈直隶宛平等七州县水灾，奉天新民等四州县水灾。贷广东广州、肇庆二府水灾籽种，打牲乌拉被水旗民仓谷。蠲缓直隶大城等51州县、山西太原县水灾新旧额赋。10月己酉，立皇贵妃钮祜禄氏为皇后，颁诏加恩有差。壬子，上皇太后徽号曰恭慈安豫康成庄惠皇太后，颁诏覃恩有差。辛酉，那清安病免，以敬征为兵部尚书，奕颢为左都御史。是月，赈湖北黄梅等三县卫、湖南安乡等四县卫水灾。贷甘肃皋兰等八州县旱灾雹灾口粮。11月乙丑，调汪守和为礼部尚书，史致俨为工部尚书。壬申，礼部尚书升寅卒，以奕颢为礼部尚书，恩铭为左都御史。调朱为弼为漕运总督。丙子，以棍楚克策楞为塔尔巴哈台参赞 pg 494 大臣。己卯，刑部尚书戴敦元卒，调史致俨代之，以王引之为工部尚书。庚辰，以乌尔恭额为浙江巡抚。丙戌，以文孚为大学士管吏部。调穆彰阿为吏部尚书、协办大学士，耆英为户部尚书，敬征为工部尚书，奕颢为兵部尚书。以载铨为礼部尚书。工部尚书王引之卒。丁亥，以何凌汉为工部尚书，吴椿为左都御史。是月，赈浙江丽水县水灾。蠲缓浙江建德等16州县卫水灾新旧额赋。12月癸巳，霍罕复侵色埒库勒，命兴德等谕之。命文孚为东阁大学士。丙申，四川瓘边夷匪复叛，降杨芳二等侯，褫御前侍卫，以总兵候补。甲辰，黑龙江将军富僧德调西安将军，以奕经代之。癸丑，上诣大高殿祈雪。是月，贷直隶灾区各营兵饷，江宁八旗官兵银米，广东南海等九县籽种并围基修费。是岁，朝鲜、琉球、缅甸、暹罗入贡。15年春正月甲子，大学士曹振镛卒。壬午，长龄以受霍罕馈送，罢御前大臣、管户部事。丙戌，陕甘总督杨遇春致仕，仍温谕来京。以瑚松额为陕甘总督，调宝兴成都将军，以奕经为盛京将军，保昌为黑龙江将军，苏清阿为吉林将军。是月，赈奉天牛庄等三处被灾旗户。给江西南昌等九县、甘肃靖远等六州县口粮。贷山西太原等三州县、江西南昌等26州县、湖南安乡等四州县、甘肃秦州、靖远县被灾仓谷籽种。2月丙申，以阮元为大学士管刑部，王鼎协办大学士，伊里布为云贵总督，何煊为云南巡抚。庚子，以奇明保署黑龙江将军。丁未，命长龄管理藩院，文孚管户部，潘世恩管工部，阮元改管兵部，王鼎管刑部。以朝鲜世孙李奂袭封朝鲜国王。戊午，吉林将军苏清阿卒，调保昌代之，以祥康为黑龙江将军。3月，山西赵城县匪曹顺作乱，知事杨延亮死之，遂围霍州，命鄂顺安剿办。乙亥，上亲耕耤田。幸南苑行围。庚辰，PG495。上还京师。是月，给甘肃皋兰等五州县灾歉口粮。夏4月，四川灌边支夷平，晋鄂山太子太保，赏双眼花翎。甲寅，赐刘绎等276人进士及第出身有差。丁巳，上诣黑龙潭神祠祈雨。5月丁卯，致仕陕甘总督杨遇春晋封一等侯，予食全俸。辛未，赵城县匪首曹顺等伏诛。丁丑，上复诣黑龙潭神祠祈雨。以栗毓美为河东河道总督。庚辰，雨。是月，贷山西凤台、沁水二县被旱仓谷。6月丙午，减江苏丹徒被水芦田额赋。闰6月丁卯，敬征降调，以载铨为工部尚书，恩铭为礼部尚书，武忠额为左都御史。调保昌为乌里雅苏台将军，祥康为吉林将军，哈丰阿为黑龙江将军。己巳，停本年秋决。秋7月甲辰，文孚免军机大臣，仍命以大学士管吏部。改潘世恩管户部，穆彰阿管工部。命刑部右侍郎赵盛奎、工部右侍郎赛尚阿在军机大臣上学习行走。是月，给陕西沔县、洛川县被水，湖南华容等三县卫被旱口粮。8月甲子，以皇太后六旬万寿，普免各省逋赋。庚辰，谕：科道中冯赞勋、金应麟、黄爵滋、曾望颜擢任京卿，所以广开忠谏，务当不避嫌怨，于民生国计用人行政阙失，仍随时据实直陈，以资采纳。两广总督卢坤卒，以邓廷桢为两广总督，祁署，色卜星额为安徽巡抚。甲申，上谒西陵。是日，移孝慎皇后梓宫由田村启行，免经过地方额赋十之五。是月，给陕西府谷县雹灾口粮。9月己丑，孝穆皇后、孝慎皇后梓宫至龙泉峪，上临奠。庚寅，上回銮。戊戌，授麟庆江南河道总督。丙午，朱为弼病免，以恩特亨额为漕运总督。是月，给两淮板浦、中正二场被水灶丁口粮。缓征陕西榆林县、葭州雹灾，江西金溪等九县旱，PG496，灾额赋。冬10月戊午，以毓书为科布多参赞大臣。甲子，以皇太后六旬圣寿，上徽号曰恭慈康豫安成庄惠寿禧皇太后。乙丑，皇太后六旬圣寿节，上率王、公、大臣诣寿康宫行庆贺礼。上御太和殿，群臣进表行庆贺礼。诏天下覃恩有差。以富呢扬阿为乌鲁木齐都统。癸未，御史汤鹏以劾载铨忤旨罢。予告大学士托津卒。是月，给山西阳曲等五州县、湖南岳州卫、浙江海宁等13州县被灾口粮。贷奉天金州水师营兵谷。蠲缓湖南华容等14州县卫、浙江海宁等31州县卫被灾新旧额赋杂款。11月戊戌，临大学士托津第赐奠。是月，给吉林等三处歉区口粮。12月己未，上再诣大高殿祈雪。乙丑，孝穆皇后、孝慎皇后梓宫奉安地宫。乙亥，以乐善为吉林将军。是月，贷江苏抚标及城守、刘河二营灾区兵饷。蠲缓贵州松桃被水额赋。是岁，朝鲜、琉球入贡。16年春正月乙未，以车伦多尔济为库伦蒙古办事大臣。壬寅，拨山东司库银5万两赈登、莱、青三府饥。乙巳，调裕泰为湖南巡抚，以贺长龄为贵州巡抚。是月，赈浙江义乌等三县水旱灾。给奉天广宁等处水灾旗民口粮。贷甘肃泾州等14州县、江西莲花等51县、陕西葭州等九州县、湖南澧州等四州县、山西保德等15州县水旱雹灾口粮、籽种、仓谷。2月丙辰，调周之琦为湖北巡抚，以陈銮为江西巡抚。己未，以谒东陵，命肃亲王等留京办事。己巳，上阅火器营兵。癸酉，上谒东陵，免经过地方额赋十分之三。丙子，上谒昭西陵、孝陵、孝东陵、景陵、裕陵。湖南武冈州匪蓝正樽等作乱，命吴荣光会同讷尔经额剿之。戊寅，免四川灌边逋赋。己卯，上还京师。Pg 497。夏4月癸亥，以梁章钜为广西巡抚。丁丑，赐林鸿年等172人进士及第出身有差。是月，贷甘肃秦州等八州县被灾口粮。5月丙申，上诣黑龙潭祈雨。戊戌，礼部尚书汪守和卒，以吴椿为礼部尚书，李宗昉为左都御史。丁未，上诣静明园龙王庙祈雨。是月，贷直隶宝坻县歉收口粮。秋7月癸未，以钟祥为闽浙总督，经额布为山东巡抚。乙酉，以哈丰阿举发都统高喀鼐干预公事书信，加太子太保。己丑，高喀鼐褫职，遣戍热河。丙申，大学士文孚致仕。庚子，命穆彰阿为大学士管工部，琦善协办大学士，仍留直隶总督任。调耆英为吏部尚书，奕颢为户部尚书，禧恩为兵部尚书，武忠额为理藩院尚书，凯音布为左都御史，乐善为察哈尔都统。壬寅，恩铭免尚书、都统，赵盛奎免军机大臣及侍郎。以贵庆为礼部尚书。9月壬辰，以富呢扬阿为陕西巡抚，廉敬为乌鲁木齐都统。庚子，上阅健锐营兵。戊申，圆明园三殿灾。己酉，以耆英受太监嘱托，褫尚书、都统、内务府大臣。以奕经为吏部尚书，宝兴为盛京将军。左都御史凯音布迁成都将军，以敬征代之。是月，赈盛京白旗堡等处、山西朔州等11州县、贵州松桃灾民。展赈陕西神木县灾民。蠲免山西朔州等11州县、陕西榆林府属被灾新旧额赋。冬10月丙辰，加长清太子太保。贷甘肃泾州等八州县、山西山阴县灾歉口粮仓谷籽种。蠲缓直隶景州等12州县水旱灾新旧额赋。11月壬午，以敬征为工部尚书，调武忠额为左都御史，以奕纪为理藩院尚书。癸卯，上诣大高殿祈雪。是月，给陕西府谷等四县霜雹灾口粮。蠲缓直隶安州等三州县水灾额赋。PG498。12月丁巳，上再诣大高殿祈雪。癸亥，雪。是岁，朝鲜、暹罗来贡。17年春正月己卯朔，命奕纪为御前大臣。赏长龄四开褉袍。加潘世恩太子太保。壬辰，兵部尚书王宗诚卒，以朱士彦代之。丁酉，山东潍县教匪马刚等作乱，捕获之。庚子，降讷尔经额湖南巡抚，以林则徐为湖广总督，调陈銮为江苏巡抚，裕泰为江西巡抚。是月，贷山西朔州等11州县、陕西葭州等九州县、甘肃泾州等13州县水灾、旱灾、蝗灾、雹灾、霜灾仓谷口粮籽种。2月乙卯，福建嘉义县教匪沈知等作乱，捕诛之。是月，贷山西吉州等七州县仓谷。3月戊寅朔，以诣称髻山，命惇亲王绵恺等留京办事。庚寅，上奉皇太后幸称髻山，免经过地方本年额赋十分之三。甲午，上奉皇太后还圆明园。以耆英为热河都统。乙未，上诣明陵。丙申，上诣明长陵、献陵、泰陵、景陵、永陵奠酒。以明裔延恩侯书桂为散秩大臣。丁酉，上还圆明园。夏4月庚申，命彦德鞫治茂明安署扎萨克贝勒丹丕勒等讦控盟长之狱。甲子，以颜伯焘为云南巡抚。是月，贷山东濮州等24州县卫、山西宁武县仓谷。5月戊寅，贵庆病免，调奕纪为礼部尚书，以武忠额为理藩院尚书，奎照为左都御史。以周天爵署漕运总督。6月庚戌，以御史朱成烈奏广东海口每岁出银3000余万，福建、浙江、江苏各海口出银不下千万，天津海口出银亦2000余万，命沿海各督抚及各监督严饬稽查。戊午，命左都御史奎照、户部侍郎文庆在军机大臣上学习行走。己未，命琦善署直隶总督。壬申，四川马边夷匪作乱，命鄂山剿之。甲戌，奕山等奏获霍罕贼目阿达那等，诛之。是月，贷江苏淮安、大河二PG499。卫被灾籽种。秋7月丙子朔，命侍郎倭什讷等册封朝鲜王妃。壬午，乐善迁荆州将军，以赛尚阿为察哈尔都统。辛卯，谕栗毓美，东河砖工改办碎石。丁巳，西宁办事大臣德楞额迁荆州将军，以苏勒芳阿代之。甲戌，廓尔喀年贡逾例，温谕却之。9月庚寅，授周天爵漕运总督。癸巳，召讷尔经额来京。甲午，以钱宝琛为湖南巡抚。甲辰，免直隶邢台、阜城二县被旱额赋5/10。冬10月丙午，上临大学士长龄第视疾。辛未，停吉林珠贡。是月，给陕西保安县被灾籽种口粮，并贷绥德等四州县仓谷。蠲缓山西应州等10州县、齐齐哈尔等三城被灾新旧额赋。11月辛卯，晋封长龄一等威勇公。是月，贷甘肃泾州等九州县贫民，江西南昌等13县、陕西葭州等五州县被灾籽种口粮仓谷。12月丁未，凉山夷匪平。己巳，李宗昉忧免，以卓秉恬为左都御史。庚午，彦德以年老留京，以棍楚克策楞为绥远城将军。是月，贷陕西定边、安定二县来春口粮籽种。是岁，朝鲜、琉球、暹罗、越南来贡。18年春正月甲戌朔，命奎照、文庆为军机大臣。乙亥，太傅、大学士、一等公长龄卒。丙子，上临长龄第赐奠。乙酉，四川夷匪平。是月，贷甘肃固原等14州县、山西平定等五州县灾民口粮籽种仓谷。2月癸卯朔，命琦善为大学士，仍署直隶总督。以云贵总督伊里布协办大学士，仍留任。乙巳，史致俨病免，以祁为刑部尚书，怡良为广东巡抚。壬戌，修喀喇沙尔城。戊辰，修浙江海塘。是月，贷陕西怀远、府谷二县歉收籽种。3月乙亥，以谒陵命肃亲王等留京办事。戊子，上奉皇太 PG 500 后谒西陵，免经过地方额赋3/10。壬辰，上谒泰陵、泰东陵、昌陵，诣孝穆皇后、孝慎皇后陵寝奠酒。乙未，上奉皇太后还京师。丙申，上幸南苑行围，至戊戌皆如之。庚子，上还京师。辛丑，噶勒丹锡哷图萨玛第巴克什入贡。是月，贷山西辽州等13州县上年歉收仓谷。夏4月庚申，以富呢扬阿等建鸟鲁木齐书院，议处有差。申命新疆将军、都统、大臣认真教练，使人人习于战阵，毋舍实政务虚名。甲子，以伍长华为湖北巡抚。丙寅，赐钮福保等194人进士及第出身有差。辛未，以奕出为伊犁将军，湍多布为伊犁参赞大臣。闰4月丙子，上诣黑龙潭祈雨。辛巳，雨。鸿胪寺卿黄爵滋奏请将内地吸食鸦片者俱罪死。命盛京、吉林、黑龙江将军，直省督抚各抒所见议奏。己丑，褫禧恩太子太保衔、兵部尚书，调成格为兵部尚书，以鄂山为刑部尚书，宝兴为四川总督，耆英为盛京将军，惠吉为热河都统。庚寅，调奕纪为户部尚书，成格为礼部尚书，奕颢为兵部尚书。5月丙午，上诣黑龙潭祈雨。己酉，雨。癸丑，大学士阮元致仕。命王鼎为大学士，仍管刑部。汤金钊为户部尚书、协办大学士，朱士彦为吏部尚书，卓秉恬为兵部尚书，姚元之为左都御史。戊辰，惇亲王绵恺免内廷行走、宗令，罚亲王俸3年。6月辛未，免四川马边、雷波二逋赋及各厂应解铜铅。丁丑，降惇亲王绵恺为郡王。己卯，命湍多布为塔尔巴哈台参赞大臣，关福为伊犁参赞大臣。是月，给贵州镇远府属被水兵民口粮。秋7月戊申，刑部尚书鄂山卒，以宝兴为刑部尚书，苏廷玉署四川总督。PG 501。8月丙戌，以林则徐等奏查获烟贩收缴烟具情形，谕嘉之。己丑，成格免，以奎照为礼部尚书，恩铭为左都御史，命奕纪管理藩院，以赛尚阿署理藩院尚书，布彦泰为察哈尔都统。是月，给陕西安定、府谷二县灾民口粮。9月丙午，庄亲王奕镈等坐食鸦片革爵。丁未，上阅健锐营兵。己酉，太常寺少卿许乃济请弛鸦片禁，命休致。召林则徐来京，以伍长华署湖广总督。辛酉，调钱宝琛为江西巡抚，裕泰为湖南巡抚。吏部尚书朱士彦卒，调汤金钊为吏部尚书，吴椿为户部尚书，以龚守正署礼部尚书。是月，给山东潍县灾民口粮。冬10月庚寅，以盛贵为乌里雅苏台参赞大臣。是月，蠲缓直隶深州等13州县，江西南昌等22县，安徽寿州等34州县卫，河南内黄等11县，湖南澧州等八州县卫，奉天宁远州被灾新旧额赋。11月壬寅，命伊里布等查禁云南种罂粟。壬子，以宝兴为四川总督，恩铭为刑部尚书，裕诚为左都御史。癸丑，命林则徐为钦差大臣，查办广东海口事件，节制该省水师。以周天爵署湖广总督，铁麟署漕运总督。丁巳，上诣大高殿祈雪。以固庆为科布多参赞大臣。乙丑，兵部尚书奕颢褫职，调裕诚为兵部尚书，以隆文为左都御史。丙寅，召哈丰阿来京，以舒伦保署黑龙江将军。是月，赈陕西怀远、安定二县，宁古塔三姓地方兵民口粮。12月戊辰朔，贵州仁怀县匪谢法真等作乱，命伊里布剿之。辛未，惇郡王绵恺卒，追复亲王爵。上亲临其丧三次赐奠。乙亥，上再诣大高殿祈雪。丙戌，上复诣大高殿祈雪。庚寅，移库伦帮办大臣驻科布多，为科布多帮办大臣。辛卯，授赛尚阿理藩院尚书。乙未，左都御史姚元之免，以龚守正代之。以 PG 502匪乱平，赏伊里布双眼花翎，晋余步云太子太保。是岁，朝鲜、琉球、暹罗来贡。19年春正月戊戌朔，晋封惠郡王校愉为亲王。戊午，召奕山来京，以关福署伊犁将军。是月，贷湖南武陵县、陕西葭州等九州县、甘肃固原等五州县水旱灾雹灾口粮籽种。2月壬午，御试翰林、詹事等官，擢李国杞四员为一等，余升黜有差。丙戌，以谒东陵，命肃亲王敬敏等留京办事。命林则徐赴虎门、澳门，防外海洋船进口及内匪出洋。3月庚子，上谒东陵，免经过地方额赋十分之三。辛丑，吴椿病免，调何凌汉为户部尚书，以陈官俊为工部尚书，龚守正为礼部尚书，廖鸿荃为左都御史。癸卯，上谒昭西陵、孝陵、孝东陵、景陵、裕陵，诣端慧太子园寝奠酒。乙巳，陶澍病免，调林则徐为两江总督，以陈銮署之，裕谦署江苏巡抚，以桂良为湖广总督，朱树为河南巡抚。丙午，上幸南苑行围。辛亥，上还京师。乙卯，林则徐等奏趸船呈缴烟土，谕嘉之，予奖叙。准林则徐等奏，暂缓议断互市。乌鲁木齐都统廉敬迁成都将军，以惠吉代之。以恩铭为热河都统，隆文为刑部尚书。丙辰，以铁麟为左都御史。夏4月辛未，以吴文镕为福建巡抚。丁丑，调周天爵为河南巡抚，朱树为漕运总督。戊子，上诣万寿山殿祈雨。丁酉，以直隶旱，免奉天、山东、河南来直米税。5月辛丑，雨。予告大学士卢荫溥卒。是月，赈云南浪穹、邓川二州县地震灾额赋。6月丙寅，闽浙总督钟祥以关防被窃褫职，以周天爵代之，以牛鉴为河南巡抚。丁亥，太子少保、前两江总督陶澍卒。辛卯，调周天爵为湖广总督。秋7月壬子，命林则徐以禁贩鸦片檄谕英吉利国及各国在Pg503。粤洋商。是月，给湖南华容县水灾口粮。8月庚午，经额布迁成都将军，以托浑布为山东巡抚。召乌里雅苏台将军保昌来京，以廉敬代之。是月，给陕西葭州等三州县被灾口粮。9月庚子，命托浑布查办山东登州海贼，整顿水师。辛丑，上阅健锐营兵。己酉，哈丰阿迁广州将军，调棍楚克策楞为黑龙江将军，德克金布为绥远城将军。冬10月，山西巡抚申启贤卒，赐恤如尚书例。以杨国桢为山西巡抚。是月，赈安徽无为等11州县及屯坐各卫水灾。赈湖北黄梅等三县灾民。给湖北沔阳等九州县，山东蒙阴县，陕西府谷、神木二县，湖南华容县、九州卫水灾旱灾口粮。蠲缓安徽无为等32州县、湖北沔阳等26州县、河南睢州等21州县、湖南澧州等九州县卫水灾新旧额赋。11月庚子，英船入广东海港，林则徐督官军击走之，停其贸易。以程楙来为安徽巡抚。戊申，德克金布迁广州将军，以嵩溥为绥远城将军，舒伦保为黑龙江将军。庚戌，命济克默特赴库伦，迎哲布尊丹巴呼图克图来觐。是月，给江西德化等七县、山西应州等四州县灾民口粮。蠲免江西南昌等23县、山西应州等八州县、直隶安州等五州县被灾新旧额赋。12月癸亥，署两江总督陈銮卒，调邓廷桢为两江总督，林则徐为两广总督，裕谦为江苏巡抚。癸酉，哲布尊丹巴呼图克图等觐见。调伊里布为两江总督，邓廷桢为云贵总督。癸未，命刑部尚书隆文在军机大臣上行走。调邓廷桢为闽浙总督，桂良为云贵总督。戊子，陈官俊免，以廖鸿荃为工部尚书。军机大臣文庆免。是岁，朝鲜、琉球入贡。20年春正月壬辰朔，加王鼎太子太保。戊戌，以阿勒精 PG504 阿为热河都统。己亥，理藩院禁哲布尊丹巴呼图克图用旗伞，并未奏明，奕纪褫御前大臣、户部尚书、总管内务府大臣并紫缰，免管理藩院。赛尚阿降二品顶戴。调隆文为户部尚书。壬寅，皇后钮祜禄氏崩。戊申，谥大行皇后为孝全皇后。庚戌，奕纪逮问。庚申，以奕纪收沙布朗馈送银，遣戍黑龙江，赛尚阿等均下部严议。2月癸亥，以阿勒精阿为刑部尚书，讷尔经额为热河都统，哈丰阿为西宁办事大臣。丁卯，户部尚书何凌汉卒，以卓秉恬代之。以祁寯空化藻为兵部尚书，沈岐为左都御史。丁丑，河东河道总督栗毓美卒，以文冲为河东河道总督。是月，给安徽桐城县贫民口粮。贷山西河保等营兵丁谷石。3月，命何汝霖在军机大臣上学习行走。召奕山来京，以布彦泰为伊犁将军。辛亥，以璧昌为察哈尔都统。是月，贷山西吉州等九州县仓谷。夏4月辛酉朔，册谥孝全皇后，翌日颁诏。己巳，调经额布为吉林将军。丙子，以祥康为库伦办事大臣。戊寅，上诣黑龙潭祈雨。乙酉，赐李承霖等180人进士及第出身有差。戊子，上诣广润祠祈雨。是月，贷直隶紫荆关及所属浮图峪等三营弁兵仓谷。6月丁卯，以色克精阿为绥远城将军。丁丑，林则徐等奏击毁载烟洋艇。庚辰，英船入浙洋，围定海县城，命余步云会乌尔恭额等援之。甲申，英人陷定海县，知县姚怀祥等死之。褫乌尔恭额及浙江提督祝廷彪职，仍留任。调瑚松额为热河都统，讷尔经额为陕甘总督。秋7月癸巳，英船犯浙江乍浦海口，命奇明保率兵御之。英师犯福建厦门炮台，参将陈胜元等击却之。丙申，褫浙江巡抚乌尔恭额职，以刘韵珂代之。丁酉，命伊里布为钦差大臣，PG505，赴浙江剿办。以裕谦兼署两江总督。以湍多布为伊犁参赞大臣，花山泰为塔尔巴哈台参赞大臣。甲辰，英船泊天津口外，递信与琦善诉屈，命琦善接收，仍饬勿进口。丙午，花山泰迁喀什噶尔办事领队大臣，调湍多布为塔尔巴哈台参赞大臣，以富兴阿为伊犁参赞大臣。庚戌，林则徐等奏续获贩烟人犯，谕以空言搪塞，切责之。乙卯，英船至山海关等处。丙辰，命伊里布等，英人如有投递书信，即接受驰奏。是月，赈湖北沔阳等三州县水灾。8月甲子，以邵甲名署浙江巡抚。丙子，英人复侵福建厦门，提督陈阶平等击走之。己卯，命琦善为钦差大臣，赴广东查办，并谕伊里布及沿海督抚防守要隘，洋船停泊外洋勿问。调讷尔经额署直隶总督，以瑚松额署陕甘总督。庚辰，廉敬迁成都将军，以德楞额为乌里雅苏台将军。辛巳，裕谦奏英人呈递原书，不敢上闻，谕切责之。是月，给江苏上元等14县水灾口粮并修屋费。9月庚寅，林则徐、邓廷桢命交部严加议处。以琦善署两广总督。辛卯，以托浑布奏英船南去，命耆英、托浑布酌撤防兵。召邓廷桢来京，以颜伯焘为闽浙总督，张澧中为云南巡抚。甲午，谕周天爵等恤湖北各州县水灾。乙未，褫林则徐、邓廷桢职，命赴广东候查问。己亥，英船入浙江慈溪、余姚二县内洋，伊里布等击走之。以乌尔恭额不代奏英人书信，逮问。是月，给江苏泰兴县水灾口粮。10月壬申，以谒陵命庄亲王等留京办事。壬午，以孝全皇后梓宫奉安龙泉峪，上诣观德殿行祖奠礼。乙酉，调禄普为乌里雅苏台将军。是月，赈直隶沧州等三州县灾民。给安徽东流、含山二县军民口粮。贷奉天白旗堡、小黑山水灾口粮。蠲缓直隶沧州等33州县、湖北沔阳等八州县卫水灾新旧正杂额pg 506。赋。11月庚寅，上谒西陵，免经过地方额赋十分之五。甲午，上谒泰陵、泰东陵、昌陵，并诣孝穆皇后、孝慎皇后陵寝奠酒，孝全皇后梓宫前行迁奠礼。乙未，孝全皇后梓宫奉安地宫，上临视，命皇子行礼。己亥，上还京师。癸卯，禄普改荆州将军，调奕湘为乌里雅苏台将军。英人陷定海。戊申，乌尔恭额论绞。壬子，伊里布奏英人要求澳门、定海贸易，谕琦善令英人退还定海。癸丑，以周天爵擅用非刑，褫职，遣戍伊犁。以裕泰为湖广总督，以吴其濬为湖南巡抚。是月，赈江苏上元等16县、直隶天津县水旱灾。贷江苏江宁驻防及督协各营驻扎灾区兵饷，黑龙江墨尔根城水灾屯丁口粮屋费。蠲缓江苏泰州等72州县卫，直隶天津县、山西河曲县新旧额赋。12月，以孝全皇后升祔奉先殿，上亲诣告祭。翌日，命皇四子行礼。戊辰，调余步云为浙江提督，以铁麟为察哈尔都统，恩桂为左都御史，以璧昌为伊犁参赞大臣。己卯，调吴文镕为湖北巡抚，以刘鸿翱为福建巡抚。癸未，召瑚松额来京，以恩特亨额署陕甘总督。是月，给福建龙溪、南靖二县水灾口粮屋费。贷江苏江阴等三营兵饷。蠲缓浙江长兴等四县水旱灾新旧正杂额赋。是岁，朝鲜入贡。pg 507。卷第19，本纪第19，宣宗本纪3。21年春正月己丑，英人寇广东虎门，副将陈连陛及其子举鹏死之。庚寅，以奕山为御前大臣。辛卯，琦善以虎门陷，下部严议，褫提督关天培顶戴。命奕山为靖逆将军，隆文、杨芳为参赞大臣，督办广东海防。命赛尚阿在军机大臣上行走。庚子，命讷尔经额驻天津，督办海防。命哈哴阿赴山海关，督办海防。命耆英等勤哨探。己巳，命伊里布回两江总督任，以裕谦为钦差大臣，办浙江军务。辛亥，琦善褫大学士，仍下部严议。是月，赈奉天白旗堡水灾旗户。给江苏江都、丹徒二县水灾仓谷，奉天小黑山站丁、江苏庙湾场灶丁、安徽东流、繁昌二县水旱灾口粮。贷湖北沔阳等八州县卫、湖南武陵县、甘肃金州等五州县水灾籽种，江苏上元等11县、甘肃皋兰县水灾口粮，山西河曲县雹灾仓谷。2月庚申，以伊里布迁延不进，下部严议。辛酉，琦善逮问，仍籍其家。以祁为两广总督，怡良兼署，李振祜署刑部尚书，授讷尔经额直隶总督，恩特亨额陕甘总督。丙寅，越南国王阮福皎卒，诏停贡方物。戊辰，英人去定海，以伊里布庸懦，褫协办大学士，留两江总督任。命宝兴为大学士，仍留四川总督，以奕经协办大学士。戊寅，命齐慎为参赞大臣，赴广东会剿。壬午，英人陷广东虎门炮台及乌涌卡座，广东水师提PG 508。督关天培、署湖南提督祥福等死之。是月，展赈江苏江宁、通州二府州灾民。3月丙戌朔，释周天爵，赴广东军营。甲午，上谒西陵，免经过地方额赋十分之三。乙未，致仕大学士文孚卒。丙申，英人兵船入广东内港，杨芳等击走之。戊戌，上谒泰陵、泰东陵、昌陵，至龙泉峪孝穆皇后、孝慎皇后、孝全皇后陵寝奠酒。己亥，上再谒昌陵，行敷土礼。诣隆恩殿行大飨礼。壬寅，上还京师。丙午，上临故大学士文孚第赐奠。戊申，准米里坚等国通商。庚戌，以裕谦奏，命沿海通商口岸照旧准商民贸易。壬子，杨芳等请仍准英国商船在广东贸易，不许，命将杨芳、怡良严议。闰3月乙卯朔，褫杨芳、怡良职，仍留任。丙寅，汤金钊降调，调卓秉恬为吏部尚书、协办大学士，祁寯藻为户部尚书，以许乃普为兵部尚书。丁卯，召伊里布来京，以裕谦为两江总督，命定海防务交刘韵珂办理。调梁章钜为江苏巡抚，以周之琦为广西巡抚。乙亥，谕奕山等抚恤各国洋商。是月，贷山西吉州等10州县暨和林格尔上年歉收仓谷。蠲缓江苏宿迁县被水滩租。夏4月己丑，命裕谦仍为钦差大臣，督办浙江海防。英人陷广东城外炮台。甲辰，礼部尚书奎照病免，以色克精额为礼部尚书。赐龙启瑞等202人进士及第出身有差。辛亥，命睿亲王等、大学士、军机大臣、各部尚书会同刑部讯伊里布。癸丑，以广东省城围急，准奕山等奏，令英人通商。是月，缓征山西朔州等六州县逋赋。5月丙辰，英船入浙洋，命裕谦申严各海口兵备。癸亥，邓廷桢、林则徐遣戍伊犁。癸酉，英船去广东虎门。穆彰阿免管理藩院，命赛尚阿代之。参赞大臣、户部尚书隆文卒于军。PG 509。庚辰，调敬征为户部尚书，赛尚阿为工部尚书，恩桂为理藩院尚书。壬午，调吴文镕为江西巡抚，钱宝琛为湖南巡抚。以奕兴为绥远城将军。6月，准祁等奏定商船赴天津等处章程。庚寅，褫伊里布职，发军台效力赎罪。准奕山等奏，分期撤兵。戊戌，琦善论斩。癸卯，河南下南河决。辛卯，褫文冲职，仍留河东河道总督任，牛鉴下部严议。7月丙辰，命王鼎等赴东河督工。壬戌，以李振祜为刑部尚书。丁卯，以达赖喇嘛于4月坐床，颁敕书。戊辰，命前宁夏将军特依顺为参赞大臣，赴广东。辛未，以河水泛滥，命牛鉴移民赈恤。己卯，南掌入贡。庚辰，英人陷福建厦门，总兵江继芸等死之。以故越南国王阮福皎子阮福暶为越南国王，命广西按察使宝清往册封。8月癸未，以桂轮为热河都统。丁亥，英人寇浙江。庚寅，以朱襄为河东河道总督。辛卯，万寿节，上诣皇太后宫行礼。御正大光明殿，皇子及王以下文武大臣、蒙古使臣、外藩王公行庆贺礼。褫文冲职，枷号河干。以王鼎署河东河道总督。英人去厦门。丁酉，英人寇浙江双澳、石浦等处，裕谦督兵击走之。命怡良赴福建查办军务。以梁宝常署广东巡抚。庚子，以赵炳言为湖北巡抚。辛丑，英人复大举寇浙江。戊申，英人再陷定海，总兵王锡朋、郑国鸿、葛云飞等死之。裕谦、余步云下部严议。是月，免陕西华州、大荔二州县，河南睢州等八州县水灾额赋。9月乙卯，英人陷镇海，钦差大臣裕谦死之，提督余步云遁。命奕经为扬威将军，哈哴阿、胡超为参赞大臣，督办浙江海防。命怡良为钦差大臣，会同颜伯焘、刘鸿翱督办浙江海防。以牛鉴署两江总督，鄂顺安署河南巡抚。丁巳，命文蔚为参赞 PG 510 大臣，赴浙江，胡超仍驻天津。命特依顺为参赞大臣，赴浙江，哈哴阿仍驻山海关。命祁寯藻在军机大臣上行走。授牛鉴两江总督。辛酉，英人陷浙江宁波府。己巳，上阅火器营兵。是月，赈奉天辽阳等六州县水灾。冬10月戊子，命僧格林沁等巡视天津海口。辛卯，英船入台湾海口，达洪阿等击退之。命王得禄赴台湾协剿。是月，镇湖南华容县、越州卫、江西德化等十县水灾，加镇湖北沔阳等 九州县、山西萨拉齐灾民、江苏上元等十五县为灾民，并免额付。给安徽无为等十二州县水灾口粮屋费，并免额付。十一月庚午，以陈育彩署江苏巡抚。以青海玉树番族血灾 免应征银二年。戊寅，殷人献浙江余姚县，复入慈溪。是月，镇江苏上元、江宁二县灾民。十二月戊子，敕严伯涛职，以杨国桢为闽浙总督。己丑，以梁恶寒为山西巡抚。癸巳，殷仁县浙江奉化县。壬寅，湖北。 重阳县匪中人杰作乱，攻陷县城，命裕泰等督兵讨之，以陈玉采为江苏巡抚。丙午，殷船寇浙江乍浦。戊申，殷船寇台湾淡水、基隆、达宏阿等击退之。是月，镇江苏新阳县灾民。展镇。河南祥符等六县，江苏上元等十县灾民。代河南随州、浙城县平民子种口粮，并平调怀宁县仓谷，缓征江西南昌等二十二县。不赴浙江横浦、浦东二厂造客。是岁，朝鲜、琉球、南长入贡。二十二年春正月丙辰，杨国桢病免，以疑梁为闽浙总督，梁宝常为广东巡抚。甲子，盛京将军齐英改广州将军，以喜恩。 戍之。己巳，湖北重阳贼匪陷通山，裕泰遣兵击败之。丁丑，克复湖北重阳县，获匪首中人杰。是月，镇安徽无为等十二州。县尉奉天、辽阳等六处，兴民等四县灾民。给安徽泗州等二 十二州县尉，浙江海宁等七州县水灾口粮。代江西德化等七县。P G五百一十一。湖南武陵县、湖北嘉鱼等九县尉，陕西嘉州等五州县水灾子种口粮，山西萨拉齐欠收仓谷，江苏灾区金宥等迎兵饷。捐换。 浙江海宁等九州县尉水灾兴旧额赋。二月丙戌，命林则徐人戍伊犁。丙申，易经等进攻宁波师。历，是伊礼部副浙江军营，命齐英署杭州将军，王鼎起甲，命 齐圣仁为参赞大臣，办理浙江军务。丙午，命齐英为钦差大臣，会同特一顺守浙江省城，并命刘运科会办防务，责成易经等守沿海各口岸。是月，镇盛京、辽阳等处，江苏上元等八县灾民。三月壬子，上幸南苑。 癸丑，上刑为一日如织。丁巳，上还原名园。恩特亨俄卒，以父呢杨阿为陕甘总督，毕昌为陕西巡抚，以庆昌为伊犁参赞大臣。是月，捐还河南郑州基劳的 母不赴。夏四月癸未，殷人复寇台湾，达宏阿等即走之。加达宏阿，太子太保。己丑，殷人去宁波府。甲午，上谒黑龙潭神祠祈雨。乙未，殷人陷浙江乍浦，同知为冯甲死之。庚子，耻于步云直。歹问。丙午，中人杰伏诛。是月，代湖南凤凰等五县屯丁苗。电子种口粮，山西吉州等十四州县仓谷，缓征山西阳曲县、撒拉齐布谷。五月己酉，大学士王鼎暴卒。丙辰，降汤金昭为光禄寺卿。丁巳，汤金昭起修允之。戊午，奕山以查奏不实，褫左都御史，并祁、梁宝常褫职留任。己未，礼部尚书色克精额卒，以恩桂代之。以吉伦泰为理藩院尚书，以奎照为左都御史。壬戌，英人陷江苏宝山县，提督陈化成死之。命耆英、伊里布赴江苏，会同牛鉴防剿。丁卯，英人陷上海县，典史杨庆恩死之。命赛尚阿为钦差大臣，会同讷尔经额防剿。是月，贷江苏山阳县及淮安等二县卫歉收籽种。6月戊寅朔，日食。蠲缓湖北被匪滋扰之崇阳等五县卫新，PG 512，旧额赋。辛卯，以文庆为库伦办事大臣。壬辰，蠲缓浙江被扰之定海等12县新旧额赋。癸巳，英船寇京口。丙申，英船寇镇江，齐慎等遁。丁酉，英人陷镇江，副都统海龄死之。秋7月甲寅，英船寇江宁省城。命伊里布等议款。命奕经进驻常州。己未，耆英奏与英兵官马礼逊等议罢兵。谕朕以民命为重，令妥行定议。癸亥，耆英等请与英兵官定约，钤御宝。谕朕因亿万生灵所系，允所请。庚午，江南桃北河决。是月，赈巴里坤地震灾。8月戊寅，耆英奏广州、福州、厦门、宁波、上海各海口，与英国定议通商。戊子，麟庆以贻误河防，褫职留任。命敬征、廖鸿荃赴江南查勘河工。是月，贷巴里坤地震灾修屋费。9月丁未，沈岐乞终养，允之，以李宗昉为左都御史。己酉，授禧恩盛京将军。戊午，朱树乞终养，允之，命周天爵以二品顶戴署漕运总督。己未，两江总督牛鉴褫职逮问，命耆英代之。召奕山来京。以伊里布为钦差大臣、广州将军，办理善后事宜。辛酉，河东河道总督朱襄卒，以慧成署之。癸亥，召奕经、文蔚来京。命齐慎回四川提督。甲戌，命伊里布议通商税课事宜。乙亥，壁昌迁福州将军，以李星沅为陕西巡抚。冬10月庚辰，上阅圆明园八旗枪兵。丙戌，奕山、奕经、文蔚交刑部治罪，特依顺、齐慎下部严议。庚寅，减免江苏滨海被兵太仓等40州县卫新旧额赋有差。甲午，奕山、奕经、文蔚均夺职论斩，特依顺、齐慎褫职留任。乙未，命户部尚书敬征协办大学士，调恩桂为吏部尚书，以麟魁署礼部尚书。戊戌，庆郡王奕糸采缘事夺爵，不入八分辅国公教性夺爵，发盛京。是月，赈江苏桃源、沭阳二县水灾。给湖北江陵等四县、山西保德等三州县灾民口粮。贷奉天牛庄等处灾民口粮。蠲缓江苏海州等五州县、湖南澧州等八州县卫新旧额赋。PG 513。11月丁未，召科布多参赞大臣固庆来京，以果勒明阿代之。召乌里雅苏台参赞大臣盛贵来京，以乐斌代之。召驻藏大臣孟保来京，以海朴代之。以潘锡恩为江南河道总督，授慧成河东河道总督。丙辰，允周天爵回籍守制，以廖鸿荃署漕运总督。甲子，命怡良查办达洪阿等妄杀被难洋人。丁卯，牛鉴论斩。甲戌，给江苏滨江被兵等丹徒六县贫民口粮屋费，并免通州等13州县额赋有差。是月，给江苏萧县、徐州卫水灾口粮，蠲缓浙江淳安等三县新旧额赋。12月辛巳，召廖鸿荃来京，以李湘棻署漕运总督。己丑，设通永镇总兵，驻芦台，以向荣为通永镇总兵。庚寅，召程矞采来京，以孙善宝为江苏巡抚。乙未，托浑布病免，以程矞采为山东巡抚。戊戌，申命大学士、九卿、科道议余步云罪，处斩。己亥，调梁宝常为山东巡抚，程矞采为广东巡抚。是月，给福建峰市等三县水灾口粮屋费。是岁，廓尔喀、朝鲜、琉球来贡。23年春正月辛亥，命李僡、成刚赴南河，会同潘锡恩督工。壬子，英兵官朴鼎查回香港，留马礼逊等候议约。命伊里布等筹办通商事宜。命李湘棻会同耆英筹办江北善后事宜。是月，赈江苏萧县、桃源县灾，并给沭阳等六县卫口粮。贷湖北江陵等三县卫、湖南澧州、洞庭二营水灾籽种口粮。2月乙未，钦差大臣、广州将军伊里布卒，命祁接办通商税则。丁酉，乌里雅苏台将军奕湘改广州将军，以禄普代之。辛丑，调奕兴为乌里雅苏台将军，禄普为绥远城将军。是月，贷湖北荆州被水驻防仓谷。3月庚戌，命耆英为钦差大臣，办理江浙通商事宜。璧昌署两江总督。丁巳，御试翰林、詹事等官，擢万青藜五员为一等，余升黜有差。乙丑，禄普迁镶红旗蒙古都统，调奕兴为绥 PG514 远城将军，以桂轮为乌里雅苏台将军，起琦善为热河都统。丙寅，起文蔚为古城领队大臣，起奕经为叶尔羌帮办大臣。丁卯，怡良奏达洪阿、姚莹并无战功，命褫职逮问，寻免达洪阿、姚莹治罪。是月，贷山西绛州等六州县、湖北荆州驻防被灾仓谷，江宁驻防暨督协各营灾歉兵丁银，湖南凤凰等五县苗佃屯丁籽种口粮。夏4月甲戌朔，以惟勤为乌鲁木齐都统。丙子，授麟魁礼部尚书。丁丑，以御史陈庆镛劾，仍夺琦善、文蔚、奕经职。奎照病免，以特登额为左都御史，萨迎阿为热河都统。庚子，命耆英与英人会议通商。戊辰，怡良病免，以刘韵珂为闽浙总督，调吴其濬为浙江巡抚，以陆费瑔为湖南巡抚。6月乙亥，湖南武冈州贼匪曾如炷作乱，戕知州徐光弼，命吴其濬讨捕之。甲午，曾如炷伏诛。秋7月乙巳，河决东河中牟九堡，慧成下部严议。允耆英奏，定通商税则，先在广州市易。改命敬徵、何汝霖赴东河查勘。丙午，命鄂顺安赈沿河被水灾民。闰7月戊寅，直隶永定河决。乙酉，中牟决口未塞，命枷慧成河干，以钟祥为河东河道总督。丙戌，召法丰阿来京，以德兴为西宁办事大臣。丁亥，命廖鸿荃往河南，会同督办河工。己丑，起麟庆赴东河督办河工。庚寅，命敬征等议制纸钞。甲午，调吴其濬为云南巡抚，以管遹群为浙江巡抚。8月乙巳，申谕程楙采抚恤安徽被水各州县灾民。是月，赈陕西沔县等三县水灾雹灾。9月甲午，命李湘棻以三品顶戴署漕运总督。是月，赈山东福山县水灾。蠲缓直隶景州等27州县、山东福山县水灾雹灾正杂额赋。冬10月己酉，耆英奏通商事竣，命回两江总督任，办善后 PG 515 及上海通商事宜，祁等办粤省未尽事宜。庚戌，起琦善为驻藏办事大臣。甲子，起达洪阿为哈密办事大臣。是月，赈安徽太和等三县、山西岢岚州水灾雹灾。贷安徽太和等四县、齐齐哈尔等四处歉收口粮。蠲缓奉天辽阳等六州县、沈阳等三处、齐齐哈尔等四处、山东临清等27州县卫、安徽泗州等三十七州县卫、山西岢岚等七州县、湖南澧州等六州县卫被灾新旧正杂额赋。11月己巳朔，日食。己卯，以王植为浙江巡抚。壬午，调程楙采为浙江巡抚，以王植为安徽巡抚。丁酉，上诣大高殿祈雪。是月，赈江苏沭阳县、大河卫灾民。贷江西南昌等15县、陕西绥德等九州县籽种口粮仓谷。蠲缓直隶新河等四县、江苏高邮等68州县卫水旱灾新旧额赋。12月辛丑，议定意大利亚国通商章程。甲辰，调梁宝常为浙江巡抚，以崇恩为山东巡抚。丙午，雪。丁巳，命刘韵珂办宁波通商事宜。礼部尚书龚守正病免，以陈官俊代之。是月，蠲缓河南睢州等16州县被水新旧正杂额赋。是岁，朝鲜、缅甸、暹罗入贡。24年春正月辛卯，贷陕西葭州等四州县、山西大同等三县水灾雹灾籽种。2月戊戌朔，祁病免，调耆英为两广总督，以璧昌署两江总督。庚子，以谒东陵，命肃亲王敬敏等留京办事。庚戌，以中牟坝工复蛰，褫麟魁、廖鸿荃职，给七品顶戴，仍留河工，钟祥褫职，留东河总督任，鄂顺安降三品顶戴。以特登额为礼部尚书，文庆为左都御史，调陈官俊为工部尚书，以李宗昉为礼部尚书，杜受田为左都御史。甲寅，命穆彰阿留京办事。以程矞采奏米利坚使欲来天津朝觐，并议通商章程，命耆英赴广东，会同程矞采妥办米利坚等国通商事宜。丁卯，免经过地方 PG 516 田赋十分之三。是月，给江苏海州等三州县卫民屯口粮。3月壬申，命耆英为钦差大臣，办理通商善后事宜，仍令程矞采谕止米利坚使来京。丙戌，钟祥等奏河工善后事宜，谕：“一夫失所，罪在朕躬。卿等善为之。”是月，贷山西平定等11州县歉收仓谷。夏4月己酉，修广东虎门各内洋炮台。壬子，台湾匪平。辛酉，赐孙毓溎等209人进士及第出身有差。是月，加给河南睢州等15州县水灾3月口粮。6月丁酉，直隶永定河决。壬寅，湖南耒阳县匪杨大鹏等作乱，命陆费瑔等讨捕之。己酉，定米利坚通商条约。是月，缓征山东临清等22州县并德州、东昌二卫被灾新旧额赋有差。秋7月辛巳，富呢扬阿及提督周悦胜下部严议。甲申，湖南耒阳县匪平，匪首杨大鹏伏诛。戊子，湖北荆州万城堤决。辛卯，召奕兴来京，以铁麟署绥远城将军，阿彦泰署察哈尔都统。是月，加给河南中牟等九县水灾3月口粮。贷陕西葭州雹灾籽种。8月，赈山西汾阳县水灾雹灾，并蠲缓汾阳等三县额赋。9月，给河南淮宁等三县3月水灾口粮。冬10月甲午朔，准布鲁特阿希木袭四品翎顶。己酉，叶尔羌参赞大臣奕经改伊犁领队大臣，以麟魁代之。壬戌，伊犁参赞大臣达洪阿病免，命林则徐赴阿克苏、乌什、库车、和阗等处勘议开垦事宜。癸亥，以舒兴阿为伊犁参赞大臣。是月，赈直隶霸州、永清二州县旗民，给奉天锦州等八州县水灾口粮。蠲缓直隶霸州等37州县、奉天金州等八州县、湖北沔阳等29州县卫水旱灾雹灾新旧额赋。11月乙丑，允桂良来觐，以吴其濬兼署云贵总督。前刑部侍郎黄爵滋以员外郎等官用。甲申，上诣大高殿祈雪。是月，PG517，贷盛京金州水师营歉收口粮。12月癸巳朔，上再诣大高殿祈雪。庚子，申命林则徐赴喀什噶尔查勘开荒。辛丑，上诣大高殿祈雪。命卓秉恬为大学士，以陈官俊为礼部尚书、协办大学士，杜受田为工部尚书，祝庆蕃为左都御史。是月，加给河南睢州等15州县被灾口粮，并贷籽种仓谷。贷江宁驻防兵丁、江苏各营兵匠银米。是岁，朝鲜、暹罗入贡。25年春正月乙丑，河南中牟河工合龙。庚午，调李星沅为江苏巡抚，惠吉为陕西巡抚，以程矞采为漕运总督，黄恩彤为广东巡抚。戊子，召容照来京，以麟庆为库伦办事大臣。是月，给直隶霸州、永清二州县灾民口粮。贷江西德化等五县、湖北江陵等六县卫、湖南沅江、安乡二县军民籽种。庚戌，以福济为总管内务府大臣。癸丑，睿亲王仁寿坐滥保海朴，褫宗人府左宗正、领侍卫内大臣、内廷行走。敬徵坐滥保孟保，褫协办大学士、户部尚书。命两广总督耆英协办大学士。调赛尚阿为户部尚书，裕诚为工部尚书，以文庆为兵部尚书，成刚为左都御史。调僧格林沁为镶黄旗领侍卫内大臣，以车登巴咱尔为正黄旗领侍卫内大臣。甲寅，调惠吉为福建巡抚，以邓廷桢为陕西巡抚。乙丑，颁发五口通商章程。己巳，上阅圆明园八旗枪兵。癸未，麟庆病免，以成凯为库伦办事大臣。是月，贷山西忻州等17州县歉收仓谷。夏4月癸卯，桂良留京，以贺长龄为云贵总督。甲辰，调吴其濬为福建巡抚，惠吉为云南巡抚，以乔用迁为贵州巡抚。丙午，上诣黑龙潭祈雨。壬子，富呢扬阿卒，以惠吉为陕西巡抚，邓廷桢署之，以郑祖琛为云南巡抚。乙卯，赐萧锦忠等217人进士及第出身有差。丙辰，裕诚、许乃普降调，以敬征为工部尚书，何汝霖为兵部尚书。PG 518。5月丙戌，雨。丁亥，上再诣黑龙潭祈雨。是月，给山东乐安等六县水灾口粮。6月甲午，允比利时国通商。诏停本年秋决。丙申，命崇恩剿捕濮州、郓城等处捻匪。辛丑，赈台湾彰化县地震灾民。癸丑，阿克苏办事大臣辑瑞以垦荒未奏率即兴工，褫职。己未，江苏中河桃源汛河决。甘肃西宁镇总兵庆和遇番贼于金羊岭，死之。命惠吉剿捕番贼。是月，缓征山东滨州等42州县卫被灾逋赋。秋7月辛未，允丹麻尔国通商。命大学士卓秉恬管兵部。丙戌，命达洪阿赴甘肃查办番贼。8月壬辰，诏皇太后七旬万寿，免道光20年以前实欠正、杂田赋。辛丑，调郑祖琛为福建巡抚，梁萼涵为云南巡抚，吴其濬为山西巡抚。敬征病免，调特登额为工部尚书，以保昌为礼部尚书。丙戌，召林则徐回京，以四五品京堂候补。禧恩病免，调奕湘为盛京将军。冬10月甲午，加上皇太后徽号曰恭慈康豫安成庄惠寿禧崇祺皇太后。上进册宝，率皇子及王、公、大臣等行庆贺礼。戊戌，皇太后七旬圣寿，上率皇子、王、公、大臣行庆贺礼。辛丑，李宗昉病免，以祝庆蕃为礼部尚书，魏元烺为左都御史。癸卯，以上皇太后徽号礼成，颁诏覃恩有差。丙午，免直隶道光20年以前民欠各项旗租。是月，赈直隶宝坻等四县灾民。11月辛酉，陕甘总督惠吉卒，以布彦泰为陕甘总督，林则徐署之，萨迎阿为伊犁将军，桂良为热河都统。癸亥，御史陈庆镛降调。是月，贷热河围场歉收兵丁银。12月辛卯，上诣大高殿祈雪。戊戌，免台湾道光20年以前民欠租谷粮米。癸卯，上再诣大高殿祈雪。癸丑，上复诣大高殿祈雪。PG 519。是岁，朝鲜、越南入贡。26年春正月庚辰，命赛尚阿、周祖培查勘江防。辛巳，弛天主教禁。以陆建瀛为云南巡抚。是月，给奉天凤凰城、岫岩旗民、直隶宝坻等四县口粮。贷甘肃静宁等13县灾民籽种。2月己丑，云南永昌回匪作乱，命提督张必禄剿之。乙卯，以谒陵命定郡王载铨等留京办事。3月癸亥，上谒西陵，免经过地方额赋3/10。丁卯，上谒泰陵、泰东陵、昌陵，至孝穆皇后、孝慎皇后、孝全皇后陵奠酒。庚午，上幸南苑行围。辛未，上行围，翌日如之。乙亥，上还京师。兴平仓火。乙酉，上诣黑龙潭祈雨。以林则徐为陕西巡抚。是月，贷山西平定等九州县歉收仓谷。夏4月辛丑，以云南永昌回民藉端寻衅，命贺长龄查办。丙午，上诣黑龙潭祈雨。庚戌，以瑞元为科布多参赞大臣。5月壬戌，上诣黑龙潭祈雨。乙丑，张必禄败回匪于永昌。以上年杀永昌内应回民过多，贺长龄下部议处。丁卯，上复诣黑龙潭祈雨。英人退出舟山。闰5月乙酉朔，青海黑错四沟番作乱，命布彦泰剿之。癸巳，永昌回匪遁入猛庭，贺长龄督兵剿之。戊申，以麟魁为乌里雅苏台参赞大臣。6月戊午，命祁寯藻、文庆查办天津盐务。壬午，以予告大学士阮元重逢乡举，晋太傅，食全俸。癸未，达洪阿剿窜匿果岔番贼，败之。秋7月辛卯，禧恩以失察奸民，褫公爵，降镇国将军。壬寅，上阅吉林、黑龙江官兵马步射。癸卯，以云南汉、回积嫌未释，命贺长龄持平办理，勿分畛域。辛亥，申严门禁。是月，赈三姓及宁古塔等处水灾。PG 520。8月壬申，命盛京、直隶、江南、浙江、福建、山东、广东七省将军、督、抚筹办练兵储饷。癸酉，上阅火器营兵。乙亥，贺长龄以防剿无功，降河南布政使，命李星沅为云贵总督，调陆建瀛为江苏巡抚，以张日晸为云南巡抚。丙子，布鲁特匪入喀什噶尔卡伦，命赛什雅勒泰剿之。9月己亥，湖南新田县匪王宗献等作乱，捕诛之。戊申，以杨殿邦署漕运总督。辛亥，江苏昭文县匪金德顺等作乱，捕诛之。是月，赈山东东平、莱芜二州县灾民。赈三姓、珲春水灾旗民。给山东汶上等四县灾民口粮。蠲缓奉天辽阳等13州县、直隶霸州等35州县、山东东平等四州县灾歉新旧额赋。10月丁巳，免黑错四沟番民额赋。丙寅，以徐继畬为广西巡抚。是月，给河南汲县等八县、陕西府谷、神木二县灾民口粮。蠲缓湖南澧州等五州县暨岳州卫被灾额赋。11月乙酉，桂轮改荆州将军，以特依顺为乌里雅苏台将军。乙未，上诣大高殿祈雪。丙午，命壁昌等筹议江苏漕粮酌分海运。己酉，黄恩彤以奏请赐应试年老武生职衔，下部严议。辛亥，命山东严缉掳人勒赎匪。是月，赈山西垣曲县灾民。蠲缓山西保德等六州县暨归化城等三处、浙江余杭等44县卫、直隶安州等六州县被灾新旧额赋。12月癸丑，黄恩彤褫职，调徐广缙为广东巡抚，以程矞采为云南巡抚，杨殿邦为漕运总督。癸亥，云南猛统回匪窜入缅宁，命陆建瀛查办。甲子，西宁办事大臣达洪阿病免，以哈勒吉那代之。戊辰，以王兆琛为山西巡抚。庚午，命清厘刑部及直隶、山东、山西、河南、陕西、甘肃各省庶狱。命宝兴留京管刑部。赏琦善二品顶戴，为四州总督。丙子，调郑祖琛为广西巡抚，徐继畲为福建巡抚。是月，给浙江缙云、宣平二县水灾口粮。pg 521。是岁，朝鲜、琉球入贡。27年春正月癸未，调成凯为塔尔巴哈台参赞大臣。乙酉，铁麟迁荆州将军，以裕诚为察哈尔都统。是月，给浙江富阳等六县卫、安徽五河等三县、江苏桃源等五县卫上年灾歉口粮，河南河内等13县水旱灾口粮籽种，并贷辉县等八县仓谷。贷陕西葭州等三州县、直隶霸州等39州县灾歉籽种口粮仓谷。2月己未，云南云州回匪作乱，命李星沅剿之。癸亥，以谒陵，命载铨等留京办事。丙子，以福建海盗劫杀洋商，命刘韵珂等搜捕。戊寅，上谒东陵，免经过地方额赋十分之三。是月，给河南汲县等五县被灾口粮。乙未，壁昌迁内大臣，调李星沅为两江总督，以林则徐为云贵总督，杨以增为陕西巡抚。戊戌，英船退出虎门。乙巳，以魏元烺为礼部尚书，贾桢为左都御史。夏4月戊午，布鲁特匪复攻色埒库勒，伯克巴什等击走之。赛什雅勒泰等奏英人据音底、努普尔，各部咸附之。丙寅，免热河丰宁县逋赋及旗租银。癸酉，赐张之万等231人进士及第出身有差。是月，贷江西上高、新昌二县，湖南凤凰等五县屯丁苗佃籽种口粮。5月丙戌，御试翰林、詹事等官，擢王庆云四员为一等，余升黜有差。何汝霖忧免，调魏元烺为兵部尚书，以贾桢为礼部尚书，孙瑞珍为左都御史。丁亥，命文庆、陈孚恩在军机大臣上行走。辛卯，以广东民情与洋人易启衅端，命择绅士襄办交涉事宜。丁未，擢曾国藩为内阁学士。6月，理藩院奏俄罗斯达喇嘛请在塔尔巴哈台、伊犁、喀什噶尔通商，不许。秋7月己卯，命林则徐谳云南回民控诉香匪杀无辜1万余 pg 522 人之狱。乙未，命林则徐谳云南回民杜文秀控诉被诬从逆之狱。癸卯，以河南旱灾，发库银10万两，并拨邻省银20万两赈之。8月己酉，安集延匪犯喀什噶尔，吉明等击走之。赛什雅勒泰自杀，调奕山为叶尔羌参赞大臣。癸亥，以布彦泰赴肃州调度，命杨以增署陕甘总督，恒春署陕西巡抚。甲子，以喀什噶尔卡外布鲁特、安集延匪作乱，命布彦泰为定西将军，奕山为参赞大臣，讨之。以善焘为乌里雅苏台参赞大臣，以吉明署叶尔羌参赞大臣。戊辰，奕湘改杭州将军，调奕兴为盛京将军，以英隆为绥远城将军。以河南灾广，再拨内帑银30万两，并命户部拨银30万两赈之。丙子，安集延匪围英吉沙尔城，命布彦泰驻肃州，遣兵讨之。是月，赈甘肃西宁县水灾。缓征山东乐安等六县被水额赋，并永利等四场灶课。9月丁丑朔，日食。戊寅，命文庆、张澧中赴河南查赈。辛巳，吉明等遣兵援喀什噶尔，击安集延匪，大败之。乙巳，以法兰西兵船入朝鲜，命耆英言于法使，令其退兵。是月，给河南禹州等41州县旱灾口粮。蠲缓直隶安州等36州县水旱灾雹灾新旧额赋。冬10月辛酉，湖南新宁县瑶人雷再浩等作乱，陆费瑔等捕讨之。乙丑，上阅健锐营兵。戊辰，奕山等剿安集延匪于叶尔羌之科科热依瓦特，大败之。庚午，又败之于英吉沙尔。壬申，安集延匪遁走。喀什噶尔办事领队大臣开明阿等褫职逮问。是月，蠲缓安徽泗州等39州县水旱灾新旧额赋。11月甲申，调英隆为黑龙江将军，成玉为绥远城将军。壬辰，以张澧中为山东巡抚。乙未，湖南新宁贼平。庚子，湖南道州匪窜广西灌阳县，命郑祖琛剿捕之。是月，给山西绛州等11州县口粮。蠲缓直隶安州等三州县、山西绛州等11州县、河南禹州等64州县被灾新旧正杂额赋。Pg 523。12月戊午，湖南乾州苗匪作乱，命裕泰等剿捕之。甲戌，召耆英还，以徐广缙署两广总督及钦差大臣，办理通商。是月，给河南祥符等17县水灾口粮，并贷郑州等仓谷。是岁，朝鲜、琉球来贡。28年春正月丁丑，加潘世恩太傅，宝兴太保，保昌、阿勒清阿、李振祜、成刚太子太保。甲申，湖南乾州苗匪降，命裕泰分别惩办，仍搜余匪。辛卯，命廓尔喀使附朝鲜、暹罗使筵宴。戊戌，越南国王阮福皤卒，停本年例贡。免喀什噶尔民、回各户正杂逋赋。是月，展赈直隶盐山等五县灾民。给安徽凤阳等三县水旱灾口粮。贷湖南安乡县、山西宁远等四县、甘肃皋兰等七县灾民口粮籽种。2月壬子，吏部尚书恩桂卒。文庆罢军机大臣，调为吏部尚书。以麟魁为礼部尚书，桂良改正白旗汉军都统，以惠丰代为热河都统。以保昌为兵部尚书。壬戌，江西长宁、崇义两县匪作乱，命吴文镕剿捕之。甲子，以谒陵命睿亲王仁寿等留京办事。3月戊寅，云南赵州匪作乱，命林则徐剿捕之。以奕山为伊犁参赞大臣，吉明为叶尔羌参赞大臣。壬午，上谒西陵，免经过地方额赋十分之三。丙戌，上谒泰陵、泰东陵、昌陵，诣孝穆皇后、孝慎皇后、孝全皇后陵寝奠酒。庚寅，上还京师。癸卯，裕诚迁荆州将军，以双德为察哈尔都统。是月，贷山西吉州等七州县歉收仓谷。夏4月戊辰，云南保山匪平。辛未，广西灌阳、平乐、阳朔等县匪平。6月癸卯朔，以徐泽醇为山东巡抚。丙午，命耆英留京管礼部，授徐广缙两广总督、钦差大臣，办理通商。以叶名琛为广东巡抚。癸丑，调耆英管兵部。甲寅，上诣黑龙潭祈雨。戊，PG524，辰，以傅绳勋为江西巡抚。庚午，调吴文镕为浙江巡抚。秋7月庚寅，加林则徐太子太保，赏花翎。8月丁巳，河南巡抚鄂顺安褫职，以潘铎代之。辛酉，俄罗斯商船请在上海贸易，却之。9月甲戌，潘锡恩免，以杨以增为江南河道总督，陈士枚为陕西巡抚。召成玉来京，以盛埙署绥远城将军。赈江宁等三府水灾。乙酉，赈湖北水灾。癸巳，召乔用迁来京，以罗绕典署贵州巡抚。是月，给湖南武陵等四县水灾口粮屋费。冬10月甲寅，文华殿大学士宝兴卒。丁卯，修巴尔楚克城。是月，赈直隶通州等七州县、安徽无为等16州县水灾。给安徽和州等14州县、湖南华容县、岳州卫灾民口粮。贷湖南安乡县、澧州灾民籽种。蠲缓直隶通州等52州县、湖北沔阳等39州县卫、湖南澧州等九州县、安徽泗州等24州县被灾新旧额赋。11月乙亥，封故越南国王阮福婆子福时为越南国王。己卯，命耆英为大学士，管兵部。以琦善为协办大学士，仍留四川总督任。召瑞元来京，以慧成为科布多参赞大臣。御史张鸿升请铸大钱，下部议。辛巳，命定郡王载铨、侍郎季芝昌查办直隶盐务，大学士耆英、侍郎朱凤标查办山东盐务。丁亥，授耆英文渊阁大学士。丁酉，以托明阿为绥远城将军。是月，给江西德化等20县水灾口粮。贷湖南提标及常德等协营灾区兵饷。蠲缓江苏泰州等77州县卫、两淮吕四等20场、江西德化等22县、直隶安州等六州县水灾新旧额赋。12月丙午，上诣大高殿祈雪。甲寅，上诣大高殿祈雪。辛酉，上诣天坛祈雪。壬戌，以侍郎陈孚恩前署山东巡抚不收公费，赏一品顶戴，并御书匾额。乙丑，以倭什讷为吉林将军，成刚为礼部尚书，柏葰为左都御史。丙寅，以张祥河为陕西巡PG525，抚。是月，赈直隶通州等14州县灾民。是岁，朝鲜、琉球、暹罗、越南入贡。29年春正月癸未，以奕格为乌里雅苏台将军。辛卯，命耆英、季芝昌查阅浙江营伍及仓库。是月，加赈安徽无为等14州县卫水灾。给湖南澧州等六州县、安徽和州等13州县水灾口粮。贷江西南昌等12县、湖南澧州等六州县水灾籽种。2月庚子朔，日食。辛丑，命刘韵珂抚恤台湾北路水灾震灾。丙午，谕李星沅办江苏赈务。辛亥，穆彰阿、潘世恩、陈官俊免上书房总师傅，命祁寯藻、杜受田为上书房总师傅，受田仍授皇四子读。丙辰，四川中瞻对番工布朗结作乱，命琦善剿之，以裕诚兼署四川总督。是月，贷江苏灾区京左等八营一季兵饷。3月庚寅，徐广缙等奏，兵民互相保卫，内河外海，现饬严防，英人进省城一事，万不可行。谕嘉纳之。夏四月壬寅，李兴元并勉，以六建营为两江总督，调赴神勋为江苏巡抚，以费开寿为江西巡抚。丙午，陆建营等奏南曹，吴邕改折，从之。丁未，许广进奏殷人霸邑进城，封许广进子 爵，夜名称男爵，军医等世袭。御嘉奖越人，声名大义。闰四月辛未，以盐以御署河东河道总督。癸酉，调赵炳炎为湖南巡抚，以罗绕典为湖北巡抚。辛巳，其善剿中詹对藩， 败之。壬午，以德龄为叶尔羌参赞大臣。五月乙巳，以广东澳门税口于黄埔。己酉，云南腾越野一作乱，林则徐讨平之。己未，山西巡抚王肇琛以受囚持直逮。 问，以季之昌为山西巡抚。是月，代山东藤县雹灾仓谷。六月丙子，广东阳山、英德等县匪平。己丑，礼部尚书陈刚卒。庚寅，调御书为乌鲁木齐都统，以为秦为热河都统。 秋七月丙申朔，福建岷县匪林氏等作乱，捕诛之。戊戌，P G五百二十六。协办大学士、吏部尚书陈官俊卒，调贾珍为吏部尚书，以孙瑞珍为礼部尚书，王广应为左都御史，以冯德兴为湖南巡抚。己 亥，命齐俊藻协办大学士。辛亥，命湖南布政使万贡珍镇武陵等县备水灾民。丙辰，王肇琛遣戍新疆。己未，林则徐病免，以陈育彩为云贵总督，张日整为云南巡抚，将侍郎戴希三品鼎 戴修治。是月，给江西德化等五县、湖南澧州等九州县未水灾口粮，捐还江苏川沙等二十二县新旧额赋。八月丁丑，陆建营奏办赈济水退情形。遇陈明之福， 及镇之福。丙戌，召季之昌来京，以功御署山西巡抚。是月，给奉天景州齐名，江西鄱阳等九县、湖南澧州等十州县未水灾。口粮。九月甲辰，步验泰并勉以其善署陕甘总督，御呈署四川总督。丙午，授盐以御河东河道总督。戊申，命署吏部右侍郎。 季之昌在军机大臣上行走。己酉，授其善陕甘总督。乙戌，徐则成为四川总督，陈庆协为山东巡抚。癸丑，云南保山界外小庾江等处野移作乱，陈育彩剿平之。戊午，命福阙尚书何汝苓人在 军机大臣上行走。是月，给贵州桐梓县水灾口粮，并捐还额付。冬十月庚午，已故朝鲜国王李晃子便袭爵，命瑞长、何塞本网册封。甲申，大学士潘世恩请开缺，命免军机大臣。庚寅， 以更服署热河都统。是月，给湖南澧州等七州县、山西徐沟县备灾口粮。捐还直隶冀州等三十七州县、浙江富阳等二十一县、山西萨拉齐等三县备灾新旧额付。十一月甲午朔，湖南兴宁县匪李元发作乱，命冯德兴剿之。丙申，太傅予告大学士阮元促。甲辰，调公寓为湖北巡抚。乙照纳苏图为山西巡抚。乙巳，阿哥所获。庚戌，台湾嘉义县匪徒吴吮等作乱，捕诛之。是月，赈江西德化等14县水灾。给齐齐哈尔等六城旗民、浙江仁和等八场灶丁口粮。蠲缓江苏 PG 527 泰州等73州县卫、江西德化等21县被灾新旧额赋，浙江海沙等14场灶课。12月庚午，湖南道州匪黄三等作乱，命裕泰剿之。以扎拉芬泰为塔尔巴哈台参赞大臣。辛未，皇太后不豫，上诣慈宁宫问安，自是每日如之。甲戌，皇太后崩。乙亥，奉安大行皇太后梓宫于慈宁宫，上居倚庐，席地寝苫。诸王大臣请还宫，不允。甲申，移皇太后梓宫于绮春园迎晖殿，自是上居慎德堂苫次。乙酉，李振祜病免，以陈孚恩为刑部尚书。丁亥，湖南新宁贼分窜广西，郑祖琛遣兵防剿。是岁，朝鲜、琉球、越南入贡。30年春正月甲午朔，日食。丙申，以祁寯藻等查覆陕甘总督布彦泰清查关防不密，下部严议。丁酉，以王大臣再请停止亲送大行皇太后梓宫，谕从之。戊戌，上大行皇太后尊谥曰孝和恭慈康豫安成熙圣睿皇后。庚子，上诣迎晖殿孝和睿皇后梓宫前行大祭礼。甲辰，上诣梓宫前行周月祭礼。乙巳，尊孝和睿皇后陵曰昌西陵。丙午，上不豫。丁未，上疾大渐。召宗人府宗令载铨，御前大臣载垣、端华、僧格林沁，军机大臣穆彰阿、赛尚阿、何汝霖、陈孚恩、季芝昌，总管内务府大臣文庆公启鐍匣，宣示御书“皇四子立为皇太子”。是日，上崩于圆明园慎德堂苫次。朱谕封皇六子奕为亲王。4月甲戌，上尊谥曰效天符运立中体正至文圣武智勇仁慈俭勤孝敏成皇帝，庙号宣宗。咸丰2年2月壬子，葬慕陵。论曰：宣宗恭俭之德，宽仁之量，守成之令辟也。远人贸易，构衅兴戎。其视前代戎狄之患，盖不侔矣。当事大臣先之以操切，继之以畏葸，遂遗宵旰之忧。所谓有君而无臣，能将顺而不能匡救。国步之濒，肇端于此。呜呼，悕矣！PG 528。卷第20，本纪第20。文宗本纪。文宗协天翊运执中垂谟懋德振武圣孝渊恭端仁宽敏显皇帝，讳奕交，宣宗第四子也，母孝全成皇后钮祜禄氏，道光11年6月初9日生。26年，用立储家法，书名缄藏。30年正月丁未，宣宗不豫，宣召大臣示朱笔，立为皇太子。宣宗崩。己未，上即位，颁诏覃恩，以明年为咸丰元年。尊皇贵妃为孝慈皇贵妃。追封兄贝勒奕纬、奕纲、奕继为郡王。封弟奕恭亲王、奕义醇郡王、奕禄钟郡王、奕言惠孚郡王。定缟素100日，素服27月。2月戊辰，命左都御史柏葰、内务府大臣基溥营建昌西陵，为孝和皇后山陵。初，宣宗遗诏，毋庸升配、升祔。交廷臣议。议上，诏曰：先帝谦让，所不敢从。曲体先怀，宜定限制。即以三祖五宗为断，嗣后不复举行。湖南土匪李沅发作乱。诏：惠亲王系朕之叔，免叩拜礼，示敬长亲亲。庚辰，敕沿海整顿水师，认真巡缉。壬辰，大理寺卿倭仁应诏陈言，上嘉其直谏。3月癸巳朔，保昌卒，以柏葰为兵部尚书，花沙纳为左都御史。壬寅，通政使罗惇衍应诏陈言，上优诏答之。癸卯，左副都御史文瑞疏陈四事，并录进乾隆元年故大学士孙嘉淦三习一弊疏，礼部侍郎曾国藩疏陈用人三事，均嘉纳之。辛亥，浚Pg529江苏白茆河，移建海口石徬于老徬桥。壬戌，礼亲王全龄薨，子世铎袭。夏4月乙丑，俄罗斯请于塔尔巴哈台通商，允之。己巳，内阁学士车克慎疏陈敬天继志、用人行政凡10条，优诏答之。癸酉，户部疏陈整顿财政，胪陈各弊，得旨：实力革除。庚辰，英吉利国船至江苏海口递公文，却之。乙酉，船至天津。5月丙申，起碇南旋。丁酉，诏曰：州县亲民之官，责任綦重。近年登进冒滥，流品猥杂，多倚胥吏而朘闾阎，民生何赖焉。督抚大吏其加意考察，荐进廉平，锄斥贪茸，庶民困渐苏，以副朕望。获湖南逆首李沅发，解京诛之。诏郑祖琛：广西会匪四起，应时捕剿，疏报勿得讳饰。辛亥，改山东登州镇为水师总兵，兼辖陆路。癸丑，诏东南两河勘筹民堰。甲寅，以固庆为吉林将军。6月癸亥，永定河溢。大学士潘世恩致仕，食全俸。以祁寯藻为大学士，杜受田协办大学士，孙瑞珍为户部尚书，王广荫为兵部尚书，季芝昌为左都御史。甲戌，除甘肃民、番升科畸零地银。甲申，敕督抚举劾属员，胪列事实，勿以空言。是月，广东花县人洪秀全在广西桂平县金田起事。秋7月辛卯，敕沿海督抚筹防海口。丙辰，尚书文庆坐延请妖人薛执中治病，免。8月丁卯，洪秀全窜修仁、荔浦，敕郑祖琛剿之。调向荣为广西提督剿贼。甲申，诏曰：各省纠众滋事，重案层见叠出，该地方官所司何事？即如河南捻匪结党成群，甚至扰及邻省，横行劫掠，自应合力捕治，净绝根株。若封疆大吏玩纵于前，复讳饰于后，以致酿成巨患，朕必将该督抚从重治罪。凛之！9月丙申，以广西贼势蔓延，调湖南、云南、贵州兵各二Pg530千赴剿，并劝谕绅民举办团练。辛丑，命林则徐为钦差大臣，剿贼广西。甲辰，以广东游匪滋事，命徐广缙剿之。丙午，大行梓宫发引。辛亥，暂安宣宗成皇帝于隆恩殿。冬10月壬午，以弥缝酿患，夺郑祖琛职，林则徐署广西巡抚。甲子，永定河漫口合龙。丙戌，诏曰：大学士穆彰阿柔佞窃位，倾排异己，沮格戎机，罔恤国是，即行褫职。协办大学士耆英无耻无能，降员外郎，颁示中外。以赛尚阿协办大学士。11月戊戌，以奕山为伊犁将军。庚子，钦差大臣林则徐道卒，以周天爵署广西巡抚，命前两江总督李星沅为钦差大臣，赴广西剿贼。乙巳，敕各省藩库积存杂款，拨充军需，暂缓开捐。刘韵珂免，以裕泰为闽浙总督，程矞采为湖广总督，吴文镕为云贵总督。获广西匪首钟亚春，诛之。12月己巳，孝德皇后册谥礼成，追封后父富泰为三等公。敕奕山酌定俄罗斯通商条例以闻。庚午，敕江苏四府漕粮暂行海运。甲戌，向荣剿贼横州，败之。己卯，恤广西阵亡副将伊克坦布等世职。丙戌，祫祭太庙。是岁，免直隶、浙江、湖南等省67州县灾赋有差。朝鲜、琉球入贡。咸丰元年辛亥春正月戊子朔，御太和殿受朝贺。诏直省查明道光30年以前正耗钱粮实欠在民者，开单请旨。命赛尚阿为大学士。壬寅，上谒慕陵，行周年大祭礼。庚戌，还京。辛亥，诏翰、詹诸臣分撰讲义进呈。给事中苏廷魁疏请推诚任贤，慎始图终，上嘉纳之。2月乙丑，诏免直省民欠钱粮巳入奏销者，及于江苏民欠漕粮，悉予蠲免。杜受田疏陈整军威、募精勇、劝乡团、察地形四事，发军前大臣。庚午，李星沅奏剿贼金田获胜。己卯，PG 531，诏曰：今年节过春分，寒威未解。朕返躬内省，未能上感天和。因思去冬礼部汇题烈妇一本，内阁票拟双签，遂用不必旌表之签发下。该烈妇等舍生取义，足激薄俗而重纲常，所有烈妇彭氏等37口，准其一体旌表，以慰贞魂。命广州副都统乌兰泰带所制军械赴广西剿贼。3月丙申，命大学士赛尚阿佩钦差大臣关防，驰往湖南办理防堵，都统巴清德、副都统达洪阿随往。庚子，上御紫光阁阅射。辛丑，御拱辰殿步射，阅大臣、侍卫射。己酉，河南巡抚潘铎奏拿获捻匪姚经年200余名。庚戌，调广东、湖南、四川兵赴广西助剿。壬子，发内帑银100万两备广西军储，发四川仓谷碾运湖南。夏4月戊午，命赛尚阿驰赴广西接办军务。己未，命户部左侍郎舒兴阿为军机大臣。庚申，上御乾清门听政。恤广西中伏阵亡副将齐清阿等世职。诏以李星沅等毫无成算，中贼奸计，切责之。以郑祖琛养痈贻患，遣戍伊犁。丙寅，周天爵奏洪秀泉等众皆散处，山险路熟，伺间冲突，即败不足以大创。此时兵力不足，专饬防守，须兵有余力，乃可连营偪剿。得旨：务当严防，勿令窜逸。塞尚阿施行，赐二臂龙刀，命天津镇总兵常瑞、凉州镇总兵常寿从征。庚午，免直隶道光三十年民欠钱粮。周天觉奏和右江镇总兵会庆、右江道庆及剿贼不利，均 夺职。丙子，李兴元奏剿灭上林虚会匪。癸未，李兴元卒。乌兰泰奏，四月初三日，抵武宣军营，查询贼势，内皆乌合围。武宣东乡会匪有众万余，续发一幅，有伪王、伪官名目，实广西复兴之患。的旨，贼情较快，勿当持众。五月戊子，周天觉奏武宣东乡义贼窜入象州，赵切则之，各予保遣。赵湖南提督于万卿协同督剿。庚寅，卓炳田奏请行，坚壁清野之法，下塞上阿及都府知之。甲午，周天觉奏剿平泗。P G 五百三十二，陈固斐、陈雅等投诚，追贼入合浦。丁酉，乌兰泰奏四月十七日，迟至象州，堵截义贼。甲辰，陕甘总督齐善以剿办番卒。律义妄杀，夺职逮问。乙巳，以冀知昌为岷浙总督，以护部尚书，御陈协办大学士。己酉，赵廷中外一切功臣，命工部右侍郎彭运章为军机大臣。乙卯，上议大高殿祈雨。六月丁巳，塞上阿豹抵长沙。诏曰：象州之贼，以重兵合围，分窜南宁、太平之贼，应分兵追剿。其上审夺地势人才，联络不至。粮台由关景耀，并移分置，以利转输。丙寅，乌兰泰奏，五月初十日，贼陷贵州兵营，当日夺回。其南山屯集之贼，亦经营机南窜。阵亡官十五员，兵二百余名，复单请恤。首先败退之贵州参将同潘梅等持职。辛未，拨江海关税银十五万两，解备湖北过境兵差。乙亥，塞上阿奏，六月初四日，持抵桂林，通筹全局。上加其军合机宜。丁丑，河南南阳捻匪泗出滋扰，赵所思捕之。辛巳，西宁番匪强掠，赤萨营阿遣将剿捕。秋七月丙戌，塞上阿奏，贼由象州回窜东乡，派兵堵剿。庚寅，御史交友营书言立志因循，宜综合名实的旨，如果牧令的人合置奸诡前拒，酿成巨患，嗣后有嗣此者，为都府。试问，庚子，塞上阿奏，进剿新墟贼匪，七战皆捷，赏还乌兰泰、秦定三花林，命湖广、四川都府严查会匪、剿匪。丁未，赤南河遂修工程，以三百万为率。己酉，塞上阿奏，察明军将攻过乌兰泰，先胜后败，由于猛追中伏，贼人拥留设伏，后军死流湍者百余。向荣初到贵时，连获胜仗，每胜赏兵银人各一两。李兴元计至，减为三千，众兵哗然，誓不出战。现四分别太除，勿支持众。安徽巡抚蒋文庆奏，授州匪范成六马与合肥捻匪高四八作乱。庚戌，调报其报为湖南提督，荣裕才为云南提督，仲伦为贵州提督。P G 五百三十三。八月乙卯，塞上阿奏，进剿新墟贼巢，夺占诸暨峡、双济山的指嘉奖。乙丑，山东巡抚陈庆协奏，登州水师船被贼提 鲁副将落水的旨，速往追剿，并敕一星、纳尔金额言，防海口。礼部尚书惠丰卒。闰8月甲申朔，新墟众首洪秀全陷永安州，踞之，僭号太平天国。陆建瀛奏请禁天主教。得旨：“与外夷交涉，当慎之于始。原约所有者，仍应循守旧章。”戊子，程矞采奏阳山贼匪窜扑宜章、乳源，饬总兵孙应照往剿。予广西殉难巡检冯元吉世职，建祠，其子澍溥附祀。甲午，南河丰北三堡河决。庚子，定考试军机章京例。壬寅，赛尚阿奏新墟贼翻山窜出，陷永安州。诏切责之，下部议处。己酉，命河北镇总兵董光甲、郧阳镇总兵邵鹤龄驰赴广西剿贼。庚戌，常大淳奏盗船在石浦肆劫，知府罗镛击走之。辛亥，以舒兴阿为陕甘总督。9月庚午，赛尚阿奏巴清德、向荣托病诿卸，进兵迟延。得旨，均夺职自效。丙子，诏议河海并运漕米章程。冬10月戊戌，敕建定海阵亡总兵葛云飞、郑国鸿专祠。11月己卯，叶名琛奏剿办英德贼匪净尽。加太子少保。12月丁酉，赛尚阿奏向荣进扎龙眼塘。己酉，陆建瀛奏海盗布兴有缴械投诚，拨营安插。庚戌，祫祭太庙。是岁，普免道光30年以前民欠钱粮。又免直隶61州县民欠旗租，浙江51州县带征银米。又免奉天15州县、吉林四城、黑龙江一城、湖南七州县灾赋。又免浙江、福建盐场欠课。又免广西被贼86州县额赋。朝鲜、琉球入贡。2年壬子春正月壬子朔，封奕劻贝子，奉庆亲王永璘祀。乙卯，以裕诚为大学士，讷尔经额协办大学士，禧恩为户部尚书。壬戌，赛尚阿奏距永安州城3里安营督战。辛未，命侍郎全庆、副都统隆庆册封朝鲜国王妃。pg 534。2月丁亥，陈庆偕病免，以李僡为山东巡抚。辛丑，上诣西陵。3月壬子，大葬宣宗成皇帝于慕陵。丁巳，上还京，恭奉宣宗成皇帝、孝穆、孝慎、孝全三皇后神牌升祔太庙，颁诏覃恩。庚申，邹鸣鹤奏永安踞匪全数东窜，乌兰泰追贼不利，总兵长瑞、长寿、董光甲、邵鹤龄均死之。得旨，赛尚阿等下部议处，敕程矞采派兵在湖南防堵，恤长瑞等四总兵世职，建祠。广州副都统乌兰泰卒于军，赠都统，照阵亡例赐恤。丙子，恤广西死事副将阿尔精阿等世职。庚辰，内阁学士胜保疏言：“游观之所，焕然一新。小民窃议，有累主德。”上优容之。夏4月壬午，常雩，祀天于圜丘，恭奉宣宗成皇帝配享。甲申，府尹王庆云疏陈河东盐务，永禁签商，可募巨款。下部议行。丙戌，上谒慕陵，行释服礼。命徐广缙为钦差大臣，接办广西军务。辛卯，程矞采奏郴州匪徒刘代伟作乱，参将积拉明捕诛之。癸巳，常大淳奏盐枭拒捕，戕毙副将张蕙、知县德成，经提督善禄、知府毕承昭派兵攻击，斩擒百余，余匪逃散。与张会、德城世职。太仆寺少卿徐季奢书陈世福之后，疑。防三箭：一、土木之箭；一、燕安之箭；一、拥壁之箭。的志。置诸左右，时时审览。己亥，减乾隆朝所增民粮兵六万六千余名。庚子，陈育采奏，洪秀全扑泉州，进扑永州，分鼓窜。永福、义宁、习提督报起报，刘长卿分御之，并资兆塞上阿一同度御。辛丑，特登额冕，以桂良为兵部尚书。乙巳，赐张云 等二百三十九人进士及第出身有差，其善遣戍吉林。丙午，邹明鹤以留兵守城，不令追贼夺职，以劳崇光为广西巡抚。己 酉，命截留曹米六十万石，分运江苏、山东备战。五月辛亥，步验太奏，库存回部四十万匹，请变通折征。允之。甲寅，夏至，祭得于方泽，供奉宣宗成皇帝配享。庚申。P G五百三十五。贼陷湖南道州。塞上阿留守桂林，袭江中原，张国梁移兵湖南。六月甲申，查办山东政务。杜寿田移粮输盐曹船入东。先行起谢，以资散放。丙戌，命塞上阿赴湖南督办军务，许广进接办广西军务。丁亥，册立皇后钮祜禄氏。癸巳，升格林庆。奏和御前大臣镇亲王端华修改大考试奖学士宝卿试卷，阻止不听，教经抗弊，难与共事。赵端华退出御前大臣，宝卿辞职。戊戌，以惠成为河东河道总督。秋七月己未，广东罗晋临时八股匪剿平，上加奖之。乌石。办事大臣春熙奏，回匪铁丸库里霍卓窜扰乌石，官兵急退。赵参赞详察以闻。甲子，赵军务未竣，虚才恐急，岂有知兵之人？所在保举录用。赵执审修整陈元。丙寅，协办大学士杜寿田卒。丁卯，罗绕典奏，行抵长沙，闻知贼由道州窜出江华、永明、贵阳、嘉禾，诚恐恒郡有失，沈元亦应预防。的旨，即妥筹办。礼。务陈，给事中原甲三河定郡王载权，尚书恒春，侍郎舒元。 别察有计，各予谴责，其题勇载权袭奸徒各员，并下布议处。庚午，义山，步验太奏，回匪窝里罕纠约布鲁特突入卡伦关，兵急却之。壬申，洪秀全攻陷郴州。甲戌，常大臣奏越州以酬。房督赵徐广进拨兵前往，以林魁为刑部尚书。八月己卯朔，向荣以称病归避夺职，遣戍新疆，寻刘君自校，以伏新为广西提督。轨卫初举金岩。甲申，赵湖广督抚。湖南之洞庭湖、湖北之大江，均有捕鱼小船及经商大船数千百只，即宜收集，免为贼用。其各船水手习于风涛，堪充水用。其即流星召集。己丑，罗绕典，骆秉章奏贼匪县安仁、幽县，进图省城。敕塞上阿速解省为更营，命廷臣会酬军处。调常大臣为山西巡抚，以罗绕典为湖北巡抚，张辅署江西巡抚。甲辰，命暂免四川、江西商贩运往湖北米税。调福建、浙江兵一千名赴江西防堵。P G五百三十六。九月己酉，赵塞上阿誓师无功，贻误封疆，敕职逮问，及其家。辛亥，以载权为步军统领，以纳尔金额为大学士，喜恩协办大学士。甲寅，获悉宁藩贼阿里克恭住，斩之，命骆秉章暂留湖南会办。戊午，上叶东临，叙湖南阵亡总兵符臣等世职。己未，常大臣奏贼江北窜，防御兵单，命徐广进拨兵赴越州助防。丁卯，上海京。冬十月辛巳，上林赠大学士杜授田地赐店，加其赋度二里。部尚书衔。甲申，黄宗翰奏请浙江新曹改由海运，从之。壬辰，冀知昌免，以吴文荣为闽浙总督。十一月丁未朔，日有食之。丁巳，贼陷越州。戊午，起义。单署河南巡抚。辛酉，赵徐广进分兵防守武昌、汉阳、荆州。陆建营、蒋文庆各就地势扼要严防。癸亥，以贼进湖北，赤旗。单严防河南边境，赵张辅严防沿江要隘。甲子，以文庆为户部尚书。癸酉，贼陷汉阳，命陆建营持副上游防堵。乙亥，副相荣提督衔。赵在吉侍郎曾国藩督办团练，调伏朱洪阿为江南提督。十二月丁丑，敕各省绅士在吉办理团练，命四品京堂慎宝从军河南。癸巳，贼陷武昌，巡抚常大臣死之，尚切则督军大臣不酬全局，拥兵自卫，逮徐广进治罪，以向荣为钦差大臣。督办军务，张亮基署湖广总督，以叶明琛为两广总督，薄桂为广东巡抚。癸卯，向荣奏贼连陷武汉，搭有浮桥，必须多备炮船，将桥焚毁，方可进剿。得知刑部郎中卢应祥所带炮船曾在长沙及贼集训赴军前，甲辰、吉林、黑龙江征兵。到今，得知每期间二日起行，带兵官严守纪律，不得多所车辆，骚扰驿站，霞迹太庙。是岁免直隶四十二州县，山西一府灾富，浙江四十八州县。缓征银米各有差。朝鲜暹罗入贡。P G五百三十七。三年癸丑春正月丁未，调青州副都统常青兵仪防御楚。 务生张亮基奏贼幕萧朝贵时在长沙城外封闭，起获师生，验明萧错。即有蒋文庆奏陈保兵单，移调东袭梁山兵勇来城防御。癸丑，向荣奏武昌拒贼台炮上船，意欲逃窜。陆应谷 奏征的贼匪开年有东窜安庆、江宁之信，敕向荣多方征备，迎击都剿。甲寅，敕步军统领、前锋统领整备军时，盘结奸鬼。甲子，贼陷九江，陆建营退守江宁。塞上阿论斩，革其子重启。等官职。丁卯，命工部左侍郎吕贤基回安徽办房，加周天爵士郎衔，会办房务。壬申，陆建营尺职逮问，以降后为钦差大臣。癸酉，以山西、陕西、四川三省声明捐书军饷，加乡试中额，生员学额。甲戌，贼陷安庆，蒋文庆死之，命周天爵署安徽巡抚，与江西阵亡总兵恩尝世职。二月丙子朔，诏京师八旗营兵十五万之多，该管大臣。勤加训练。赠叙湖北殉难学政冯培元家侍郎，是文介、布政。 使梁兴元氏闵素，按察使芮元氏端节，及知府以下官各予世职。建专祠，提督双福、总兵官王锦绣附常大淳祠。丁丑，释奠先师孔子。遣少卿雷以𫍯、侍讲学士晋康往南河，少詹事王履谦赴东河，会办防务。癸未，上临雍讲学，加衍圣公孔繁灏太子太保。丁亥，敕文臣三品以上养廉以4成、武臣二品以上以2成充军饷。户部请办商捐、户输，上不许。壬辰，贼陷江宁，将军祥厚、提督福珠洪阿等死之。以怡良为两江总督，命慧成驰赴江南防剿。调托明阿为江宁将军，文斌为绥远城将军，瑞昌为杭州将军，邓绍良为江南提督。丙申，命琦善会防淮扬。敕湖北行盐暂用川盐2000引。敕李僡查拿山东兖、沂、曹三府捻匪。命内阁学士胜保帮办江北防务。3月乙巳，贼陷镇江、扬州。丙午，孝和睿皇后升祔太庙。辛亥，上耕耤田。壬子，命湖北按察使江忠源帮办江南军务。pg 538。丙辰，敕侍郎奕经统密云兵赴山东会防。丁巳，敕各省团练格杀土匪勿论。以骆秉章复为湖南巡抚。敕江宁布政使陈启迈在徐州设立粮台。庚申，向荣击贼于江宁，败之。以施得高为福建水师提督。壬戌，以庐州为安徽省会。周天爵剿贼妥速，琦善进攻连获胜仗，均嘉赉之。敕直隶、奉天备防海口。丙寅，向荣奏迭胜城贼，进据钟山。上优奖之。命奕经、托明阿赴清江防剿。命瑞昌统盛京兵赴淮、徐会防，恩华统吉林兵驻防直隶。辛未，敕广东招募红单船，遴将带赴江南剿贼。以福济为漕运总督。夏4月庚辰，日见黑晕。己丑，贼陷浦口、滁州。甲午，命琦善统制江北诸军。逮治杨文定。库伦喀尔喀蒙古哲布尊丹巴喇嘛进马3000匹，及西林盟长进马，均温谕止之。己亥，赐孙如仅等222人进士及第出身有差。癸卯，贼陷凤阳。安徽捻匪窜扰蒙城。5月戊申，始制银钞。壬子，王懿德奏海澄会匪陷同安、安溪、厦门，严饬之。周天爵奏收复凤阳。癸丑，李嘉端奏金陵贼船上窜。得旨，此与向荣疏报不同，令确切查探。骆秉章奏，江西上犹县匪首刘洪义聚众在桂东滋扰，毗连广东、湖南。得旨，三省会剿。丙辰，陆应谷奏亳州失守，贼扑汴梁。敕江忠源驰赴河南剿贼。王懿德奏漳州镇、道被贼戕害，永安、沙县先后失守。丁巳，命胜保统兵驰赴河南。戊午，释赛尚阿、徐广缙于狱，从军自效，杨殿邦、但明伦均留清江浦办防。周天爵奏凤阳逸匪窜扰而西，即日赴援。得旨，周天爵素称勇敢，所保臧纡青练勇可当一面，独不能与贼决一死战耶？陆应谷、恩华奏窜贼由曹河抢渡，犯及山东。得旨，调陕西兵应援，仍令固守潼关门户。贼陷归德。己未，贼复陷安庆。诏江忠源防守九江。征蒙古兵及其所进马5000匹集于热河。壬戌，PG 539。诏以贼匪北窜，劝谕北地绅民练团自卫，如能杀贼出力，并与论功。命僧格林沁、花沙纳、达洪阿、穆荫督办京城巡防。癸亥，以许乃普为刑部尚书，翁心存为工部尚书。甲子，以河南兵民固守省城，优诏嘉勉。丁卯，命讷尔经额防守河北。桂良赴保定办理防守。己巳，开封解严，贼南窜中牟、朱仙镇，敕托明阿等追之。辛未，始铸当十大钱。6月乙亥，福建绅商克复漳州，优诏嘉之，查明给奖。戊寅，河南贼犯汜水，分股渡河陷温县。托明阿击之，复汜水。己卯，金陵贼船上陷南康，进围南昌。辛巳，温县绅勇败贼，复其城，复会官军败贼于武陟。命纳尔经额为钦差大臣，督办河南、河北军务，恩华、托明阿副之。黄河再决丰北。甲申，云南东川回匪作乱，福建台湾土匪作乱。戊子，美国使人求入觐，诏止之。河南贼围怀庆。官军解许州围，贼走罗山。福建官军收复永安、沙县。托明阿等败贼于怀庆。乙未，镇江官军失利，夺提督邓绍良职，以和春署江南提督。戊戌，优恤扬州攻城伤亡总兵双来世职银两。广西全州土匪作乱。秋7月甲辰朔，广西土匪陷兴安、灵川，分扑桂林，官军败之，复灵川、兴安。丙午，敕慧成回清江浦防剿。丁未，命胜保帮办河南军务。丙辰，敕东南河臣收撤渡船，防贼偷渡。恤江西阵亡总兵马济美世职。丁巳，诏江西、湖广新漕折价解京。辛酉，贼窜湖北、安徽。敕怡良于上海设关收税。癸亥，恤提督福珠洪阿世职。甲子，诏绅士办团御贼捐躯者，一体恩恤。乙丑，福建官军复尤溪。8月丙子，官军解怀庆围，贼窜山西。戊寅，调吴文镕为湖广总督，裕瑞为四川总督，乐斌为成都将军。庚辰，贼陷垣曲。癸未，李僡卒，以张亮基为山东巡抚，骆秉章授湖南巡抚。甲申，江西贼陷饶州郡城，吉安土匪遥应之。丙戌，贼陷绛县、PG 540。曲沃，进围平阳。哈芬免，以恒春为山西巡抚。庚寅，贼陷平阳，胜保兵至，败之，复平阳。贼由洪洞东窜。癸巳，命胜保为钦差大臣，赐神雀刀，恩华、托明阿副之。丁酉，托明阿败贼于陈留。9月癸卯朔，再败之潞城、黎城，贼窜直隶，入临洺关。夺讷尔经额职逮问，以桂良为直隶总督。丙午，贼陷柏乡。江西南昌围解，贼复窜踞安庆。丁未，调魁麟为礼部尚书，花沙纳为工部尚书，以胜保为汉军都统。江苏土匪陷青浦、宝山，官军复之。戊申，命截留漕粮备山东灾赈。以军务方急，缓修封北河攻。辛亥，命惠亲王为奉命大将军，赐瑞节刀，科尔沁。 郡王森格林沁为参赞大臣，赐那库尼素刀，恭亲王议，定郡。王载权，内大臣毕昌会办巡防。乙卯，贼由赵萨，陈献深萨。命于河间、涿萨、通州设防。辛酉，李嘉端霸，以江中原为安徽巡抚。 甲子，森格林沁赴深州。丙寅，陆应谷霸，以殷贵为河南巡抚。己巳，周天觉卒于军。辛未，贼陷献县、蛟河、沧州，进扑天津，知县谢子成都代练勇迎击，死之，所部败贼三十里，特赠谢子成布阵使，并建祠优奖练勇。景文，京师界。延，僧格林沁驻军于武清。冬十月甲戌，命曾国藩督带练勇赴湖北剿贼。丙子，贼陷黄州，汉皇得道徐封御死之，连陷汉阳，进围武昌。丁丑，贼拒独流镇，盛宝督军至，连击败之。戊寅，命攻亲王义在军。击处行走，解林魁军机大臣，以瑞林、穆应为军机大臣。乙卯，加给侍中元甲三三品清闲，缴办安徽免费。壬辰，武昌解严。江中元复晚，命属聂司唐数义江面剿贼。癸巳，贼陷桐城。午戌，欲征山西、陕西、四川三省粮赋，寻止之。十一月壬寅朔，以王庆云为陕西巡抚。丙午，福建官军克复厦门。安徽贼陷舒城，伴团大臣侍郎吕咸击死之。庚戌，贼 P G五百四十一。献仪征。癸丑，命侍郎曾国藩督带水师剿贼安徽。丁卯，盛宝剿贼独流，不利，镇莫副都统同建，赠将军次序。十二月甲戌，扬州贼溃围出，官军赴岐城、岐山、会城等。军耻直从军。乙亥，诏以黄州贼宗群集，敕吴文荣出省剿贼。戊子，岐善赴仪征。己丑，贼陷泸州，江中元死之。乙伏纪为安徽巡抚，邵粲为漕运总督。丙申，以侍郎杜汉为军机大臣。翁兴存罢，以赵光为工部尚书。己亥，辖祭太庙。是岁，免奉天、直隶、山东、山西、浙江、湖北、湖南、广西、云南、甘肃等省三百四十四州县慰灾赋。又免甘肃中为地震银两，草树各有差。朝鲜、琉球、暹罗、越南、缅甸南长入贡。四年甲寅春正月辛丑朔，蒙古各蒙长亲王、郡王迭赐报效。军需银两，温纸嘉奖，军却还之。乙巳，拨内库银三十万两解。复盛宝军营。庚戌，官军克独流镇，拒匪回窜。壬子，张福霸以陈其迈为江西巡抚。王吕迁书陈河南立置废池，军需服茂，河工糜废，夏因贵察赋。丙辰，浙江海运漕米改由流河口放洋，命江苏派员设局。己未，命伏纪经理淮北盐务，以王义德为名。浙总督吕全孙为福建巡抚。辛酉，元甲三书请示官筹饷由军机处进交所司，勿发内阁，从之。乙丑，命广东构办一炮运，赴武昌。丙寅，贼据树城村，延诏僧格林沁、盛宝迅速剿秦。丁卯，湖北进攻黄州兵溃，总督吴文荣署按察使，前布政使。唐树义死之。户部义父四川学政何绍基捐连书上为试用骈文。上责祁寯藻曰：当阅何绍基疏时，卿亦议其迂拘，何为尤而效之？大学士管部，乃不能动司官稿一字乎？贼窜献县东城庄，僧格林沁、胜保合军击之。贼窜陷阜城，分股窜山东。己巳，江苏六合县绅团力保危城，诏嘉之，免1年钱粮。2月丁丑，上御经筵。己卯，许乃普罢直南书房，降内阁PG 542。学士。以朱凤标为刑部尚书，周祖培为左都御史，起翁心存为吏部左侍郎。辛巳，以台涌为湖广总督。壬午，曾国藩奏统带水陆师17000人，自衡州启程，驰赴湖北。癸巳，奕兴罢，以英隆为盛京将军。曾国藩疏请前巡抚杨健之孙杨江捐银2万两，准杨健入祀乡贤祠。得旨：杨健系休致之员，乡贤巨典，非可以捐纳得之。曾国藩不应遽为陈请，下部议处。军兴以来，饷空事棘，而帝于名器犹慎之如此。予殉难安徽布政使刘裕鉁世职，谥勤壮。癸未，前协办大学士汤金钊、兵部尚书特登额重宴鹿鸣，加宫衔，赐御书匾额。丙戌，张亮基奏获戕害大员之贼目王小勇，摘心遥祭。得旨，即传知佟鉴、谢子澄家属告祭。命托明阿帮办僧格林沁军务。癸巳，以青麟为湖北巡抚。崇纶丁忧，仍同守城。戊戌，张亮基奏捻贼渡河，由丰县窜入单县，官兵迎击获胜，复陷金乡。3月庚子朔，张亮基奏贼陷巨野、郓城。辛丑，命载龄带兵1000驻防河间，桂龄、台禄带马步兵1500驻防德州。骆秉章奏贼陷岳州，曾国藩回省防堵，留候补道胡林翼楚南剿贼。壬寅，贼陷阳谷，知县文颖莅任5日死之，优恤建祠。甲辰，贼由阳谷、冠县窜至清河之小滩，又分窜至临清之李官庄。乙巳，命胜保迎击山东窜贼，布政使崇恩奏带兵扼守临清州。辛亥，上耕耤田。丁巳，贼陷临清。越10日，官军复之，溃匪南窜，胜保追击。曾国藩奏剿贼岳州失利，回守长沙，下部议处。夏4月庚辰，顺承郡王春山薨。阜城贼窜连镇，僧格林沁追击围之。壬午，胜保奏马队追剿临清溃匪，全数殄灭。得旨嘉奖，加太子少保，德勒克色楞、善禄黄马褂。己丑，予告大学士潘世恩卒。内大臣壁昌卒。辛卯，鲍起豹罢，以塔齐布署湖南提督，曾国藩夺职剿贼。曾国藩克复湘潭，塔齐布、彭玉麟、杨载福剿贼大胜，靖港贼退。PG 543。5月己亥朔，葛云飞祠成，赐御书匾额。廓尔喀国王表请出兵剿贼，温诏止之。辛丑，孙瑞珍免，以朱凤标为户部尚书，赵光为刑部尚书，彭蕴章为工部尚书。副都统免寻追贼于丰县。拜之，赐巴图鲁永豪。乙巳，连镇贼首李开方窜陷高唐州，沈 保都兵追之。壬申，上祈雨大高殿。丁巳，祈雨天神坛。庚申，荆州将军关文奏官军收复监利县、宜昌府城，敕塔奇部统军赴 湖北剿贼。前湖北巡抚崇伦以托病夺职。壬戌，雨。癸亥，合。春，伏季奏收复安徽六安州城。六月，兀臣朔赐临清、关县被贼难民一月口粮。江西贼窜。湖北德安。 庚辰，许乃昭免，以吉尔杭阿为江苏巡抚。诏曰：中国海口除通商五口外，夷船相不使入。近日乃有拦入京。临，镇江之事亦欲合围。叶明琛即向各国移求镇言阻止。 辛巳，诏旨省团练杀贼者，建立总防，入寺忠义祠，妇女遇难捐躯者，入寺节孝祠。癸未，贼陷武昌。台永霸以杨佩为湖北巡抚，署总督，命曾国藩由越州进剿，因贵父姓杨防堵。副都统达洪阿促于军，赠都统。辛卯，敕叶明琛剿捕广东会匪盗船，铸铁钱、签钱。秋七月辛丑，湖北贼陷越州，连陷常德。壬子，赵、清 林弃城逃走，远赴长沙，敕官文传旨正法。副都统特尔清额促于军。庚申，湖南水师克复越州，与革职侍郎曾国藩三品闲。 命道员胡林义攻剿常德。壬戌，杨佩奏克复沔阳，贼陷安陆。闰七月戊辰，湖北官军克复安陆。丁丑，钦差大臣齐善促于军，以托名阿为钦差大臣，督办扬州军务。庚辰，杨佩奏克 复金山、孝感、天门、黄陂、麻城等城。向荣奏官军收复高淳。丙申，何春奏克复太平。八月庚子，关文奏连复嘉鱼、蒲圻。癸卯，广东土匪陷赵 庆，调湖南、福建兵剿之。甲寅，湖南官军由陈陵机进攻通城。P G五百四十四。癸亥，殷、美二国兵船抵天津海口，命桂良立誓。九月辛未，湖北、湖南官军攻克武昌、汉阳。授杨佩湖广 总督。曾国藩以二品衔署湖北巡抚，塔奇布赐黄马褂，李梦群、罗泽南、李绪斌并升叙有差。殉难布政使岳欣，署按察使李清。古君与世见词。壬午，湖北官军克复黄州，命曾国藩以兵部侍 郎咸会塔奇布督军东下。甲申，玉瑞霸以黄宗翰为四川总督，何贵卿为浙江巡抚。戊子，安徽官军收复庐江。乙未，魏元朗 促，以翁兴存为兵部尚书。冬十月丙辰，以花沙纳为吏部尚书，权庆为工部尚书，领国子监。调文庆为满洲都统，奕兴为汉军都统，义山为内大臣。丁巳，曾国藩奏水陆军攻办毕山贼，毙贼万余。 戊午，以扎拉分太为伊犁将军。甲子，曾国藩等奏攻克田家镇与杨载福。彭玉麟生绪。湖北军收复齐州。十一月丁丑，上义大高殿祈雪。庚辰，杨佩奏克复广济。黄梅。戊子，罗绕典卒，以恒春为云贵总督，王庆云为山西巡抚，吴振棫为陕西巡抚。绥远城将军善禄卒于军。庚寅，大学士、军机大臣祁寯藻致仕。以贾桢为大学士，翁心存为吏部尚书，周祖培为兵部尚书，许乃普为左都御史。癸巳，湖北贼陷安徽英山。安庆贼窜九江、湖口，及于吴城。12月乙未，曾国藩奏攻克小池口，上嘉奖之，赐狐腿黄马褂。戊戌，和春奏克复英山。以克复英、霍两县均资民力，免3年漕粮。辛丑，袁甲三奏举人臧纡青进攻桐城，力竭阵亡，赠三品衔，予世职。乙卯，封奕纪之子载中贝勒，嗣隐志郡王，改名载治。贵州官兵击贼，败之，解兴义城围。辛酉，安徽官军克复含山。僧格林沁奏攻毁西连镇贼巢。癸亥，祫祭太庙。是岁，免河南、山东、山西、福建、湖南、广西等省129州县，又广西土州县12灾赋有差。朝鲜、琉球入贡。Pg 545。5年乙卯春正月己巳，四川官军克复贵州桐梓。壬申，贵州官军剿匪雷台山，擒匪首陈良模。甲戌，以江、浙漕米不敷京仓支放，命怡良开办米捐解京。戊寅，吉尔杭阿奏克复上海县城，诏嘉奖之。辛巳，湖北贼由黄梅回窜汉口，杨霈退守德安，夺职，仍留任。癸未，江西官军克复武宁。乙酉，僧格林沁奏攻克连镇，首逆林凤祥就擒。封僧格林沁亲王，移军山东，攻剿高唐踞匪。钦差大臣胜保师久无功，褫职逮问。丙戌，浙江乐清土匪滋事，剿平之。叙连镇功，西凌阿、瑞麟、庆祺、绵洵、拉木棍布扎布、棍楚克林沁各予优赉。2月甲午朔，王懿德奏夷商来闽贩茶，租赁民房久居，藉收茶税，从之。以法将剌尼乐助攻上海，赉绸四端、银1万两，从吉尔杭阿请也。己亥，上御经筵。僧格林沁奏克复高唐州，余匪窜入冯官屯。辛丑，福建匪徒作乱，剿平之。戊午，鄂贼北窜，敕僧格林沁调拨马步兵三四千赴河南助防。3月甲子，广东官军复海丰。皖贼陷徽州。乙丑，上谒西陵。贼陷武昌，巡抚陶恩培死之，以胡林翼署湖北巡抚。辛未，上还京。辛卯，贵州匪首杨凤捕诛，余匪平。夏4月乙未，安徽官军收复婺源。以额驸景寿为御前大臣。丁未，江西贼陷广信。庚戌，僧格林沁等奏攻克冯官屯贼巢，擒获首逆李开芳，余匪尽歼。得旨：欣慰，僧格林沁即以亲王世袭，许乘肩舆，德勒克色楞加贝勒衔，余各升叙。江西官军复弋阳。浙江贼陷开化。己未，西安将军扎拉芬在湖北剿贼阵亡，优恤之。褫杨霈职，以官文为湖广总督，绵洵为荆州将军，瑞麟为西安将军。以西凌阿为钦差大臣，赴湖北剿贼。庚申，江西官军复饶州、广信及兴安。辛酉，广东官军剿匪获胜，水陆股匪悉平。5月丙寅，恤福建阵亡知县高鸿飞，入祀京师昭忠祠，并PG546于台湾建祠。丁卯，向荣奏剿贼三山，胜之。戊辰，广东官军复河源等县，歼贼于三水。辛未，上御乾清门，奉命大将军惠亲王绵愉、参赞大臣亲王僧格林沁恭缴大将军印、参赞关防。壬申，诏曰：兴办团练，原以保卫乡闾，而河南迭有抗粮、抗官之事。似此相率效尤，流弊甚大。各督抚其尚加意整顿，勿令日久酿患。是时，山东已有黑团之害，尚未上闻。其后卒以兵力平之。乙亥，以柏葰为热河都统。戊寅，杨霈军复随州。癸未，河南军收复光山。丁亥，胡林翼奏分督水陆各军力攻武、汉，四战四胜。得旨，迅图克复。诏曰：朕闻云南回民易滋事端，屡有聚众抗粮之事。恒春、舒兴阿务将首要各犯惩处，勿令日久蔓延。以李钧为东河河道总督。6月乙未，江西贼陷义宁。丁酉，提督邓绍良克复休宁。乙巳，广东官军收复封川，歼贼于虎门洋面。丙辰，河南兰阳河溢。己未，敕安徽徽宁池广道照台湾道专折奏事。辛酉，官文奏官军克复云梦、应城。秋7月壬戌朔，尊皇贵太妃为康慈皇太后。广东贼陷湖南郴州、宜章。癸亥，陈启迈夺职，以文俊为江西巡抚。己巳，向荣奏克复芜湖。庚午，皇太后崩。丁丑，西凌阿进剿德安贼匪不利，退守随州。命都兴阿自冯官屯移军剿之。辛巳，恭亲王奕罢直军机，回上书房读书。以文庆为军机大臣。癸未，广东官军收复肇庆府、德庆州。甲申，山西阳城土匪滋事，剿平之。丁亥，官文奏克复汉川。8月辛卯朔，胡林翼督军攻克汉镇，进围汉阳。甲午，英桂奏邱联恩擒获捻首易添富、王党等诛之。己亥，湖南提督塔齐布卒于军，赠将军。庚子，上大行皇太后尊谥曰孝静康慈皇后。喀什噶尔回匪入卡，倭什珲布派兵逐出之。戊申，广东官军连复连州、三江、连山，解永安城围。PG547。9月甲子，大学士卓秉恬卒。乙丑，以刘钲为汉军都统。庚午，命文庆、叶名琛协办大学士。癸酉，发内帑10万两续赈直隶、山东灾民。壬午，四川马边夷匪滋事，官军剿平之。癸未，捻首张洛行由归德南窜，命提督武隆额剿之。乙酉，命官文为钦差大臣，督办湖北军务。浙军克复安徽休宁、石埭。戊子，调邓绍良为固原提督。冬10月丁酉，和春、福济奏克复庐州府城。得旨嘉奖，赐和春黄马褂，福济太子少保，免合肥3年额赋。辛丑，贵州苗匪陷都江。壬寅，官文奏克复德安。戊申，石达开回窜湖北，胡林翼堵剿之。壬子，永免河南摊征河工加价银40万两。11月甲子，胡林翼奏，罗泽南、李续宾迎击石达开、韦俊于羊楼峒，败之，请购洋炮击贼。敕叶名琛采购洋炮600尊，由湖南水运湖北应用。辛未，廓尔喀夷人占踞后藏济咙。德兴卒，调麟魁为刑部尚书，以瑞麟为礼部尚书。戊子，官文奏攻克咸宁、金口，并报江西贼陷义宁，檄饬罗泽南回剿。得旨：罗泽南正在攻剿，武汉吃紧，不可回剿。诏令曾国藩等遣周汝筠前赴崇、通，为罗泽南后路援应。和春等奏捻匪李兆受窜踞英山，道员何桂珍密谋会捕，不克，死之。12月辛卯，上诣大高殿祈雪。丙申，江西贼陷临江、瑞州，敕曾国藩拨兵剿之。戊戌，留江苏漕米20万石济江南军。癸卯，广西官军收复兴安。贵州贼徐廷杰陷镇筸，分陷思南。乙巳，命文庆、叶名琛为大学士，桂良、彭蕴章协办大学士，柏葰为户部尚书，奕湘为盛京将军，英隆为热河都统。丙午，以郑亲王端华为满洲都统，奕山为黑龙江将军。命西凌阿赴河南防剿。庚戌，捻匪张洛行回窜归德。癸丑，命英桂督剿豫、东、皖三省捻匪。景淳奏陈防夷情形，上嘉奖之。驻藏大臣赫特贺奏驰抵后藏筹御大略。得旨：江孜、定日汛、马布加各 PG 548地，均属中道要害，即宜扼守。噶布伦中择其为夷情信仰者，令协同办事，以辅兵力之不及。生擒夷人，暂留营中，令来往通信，以示羁縻。乐斌等所拟六条，下该大臣知之。丁巳，祫祭太庙。是岁，免直隶、山东、湖北、广西、贵州等省二府158州县，又广西38土州县灾赋，江苏盐场场课各有差。朝鲜、琉球入贡。6年丙辰春正月己未朔，惇郡王奕誴复亲王。以奕山为御前大臣，贝勒载治御前行走。壬戌，杨以增卒，以庚长为江南河道总督。壬申，贼扰湖南晃州、麻阳，官军击走之，斩贼首何禄。乙亥，诏骆秉章檄知府刘长佑赴江西剿贼。戊寅，广东提督昆寿剿归善贼，平之。辛巳，提督秦定三攻克舒城。2月壬辰，诏湖南苗弁剿匪出力，准其留营序补。戊戌，上御经筵。辛丑，顺天府尹蒋琦淳疏进克己、复礼二箴，上嘉纳之。丙午，英、美二国求改条约，下叶名琛知之。丁未，调吉林、黑龙江、察哈尔、绥远城兵赴山东、河南剿贼。己酉，酌增直省文员减成养廉。壬子，命福兴帮办江南军务。丙辰，廓尔喀请罢兵。丁巳，贵州官军攻克铜仁。3月己未，瓜州贼出窜运河，托明阿追剿之。奕湘免，以庆祺为盛京将军。壬戌，湖南官军克复永明、江华。刘长佑军入江西，复萍乡。江西贼陷吉安。癸亥，上耕耤田。甲子，江南贼再陷扬州，夺托明阿、雷以諴职，授德兴阿钦差大臣，少詹事翁同书副之。乙丑，石达开陷瑞州，诏广东堵剿。丁卯，释赛尚阿、讷尔经额于戍所。乙亥，提督邓绍良力攻扬州，克之，命帮办德兴阿军务。贼窜江浦。丁丑，罗泽南力攻武昌，阵亡，赠巡抚，赐恤予谥。戊寅，贼陷江西建昌。命浙江学政万青藜、布政使晏端书督办三衢防务。庚辰，穆宗生母懿嫔那 PG549 拉氏晋封懿妃。曾国藩攻贼樟树失利，下部议处。癸未，恒春奏军务省分督抚，请许单衔奏事，从之。丙戌，张国梁军攻克浦口。夏4月戊子，粤贼复陷仪征，官军寻复之。甲午，贵州军复郎岱。丙申，云南楚雄汉、回构衅。己亥，江西军复进贤。辛丑，奉天金州地震。癸卯，安徽贼陷宁国。丙午，前协办大学士、致仕光禄寺卿汤金钊卒，赠尚书。辛亥，赐翁同龢等216人进士及第出身有差。丙辰，德兴阿奏官军攻贼三汊河，毁其巢。5月辛酉，以穆克德讷为广州将军，都兴阿为江宁将军。壬戌，湖北通城官军失利，道员江忠济死之。江苏巡抚吉尔杭阿击贼镇江之黄泥洲，不胜，死之，赠总督。以赵德辙署江苏巡抚。甲子，江南贼扑九华山营盘，陷之。河南军复光州。复西凌阿都统。袁甲三复三品卿。丁丑，贼陷溧水。6月丙戌朔，金陵贼扑陷大营，官军退守丹阳，夺向荣、福兴职。戊子，以按察使徐宗干帮办安徽防务。命怡良雇募火轮船入江剿贼。敕河南、广东拨兵，和春、傅振邦赴援江南。丁未，叶名琛奏英、美、法各国公使以定约12年，请赴京重修条约。诏酌允变通，阻止来京。辛亥，永定河溢。江西贼陷饶州。秋7月辛酉，广东援军连复江西上犹、雩都，解赣州城围。王懿德呈进美国国书，得旨：“更换条约，难以准行，仍令回广东商定。”丁卯，命总兵张国梁帮办向荣军务。壬申，江西官军连复南康、饶州。癸酉，钦差大臣向荣卒于军。丙子，甘肃撒拉回匪滋事，官军剿平之。命和春驰赴丹阳剿贼，郑魁士接办安徽军务。湖北援军克复江西新昌、上高。赫特贺奏廓尔喀与唐古忒和成，撤回戍兵。Pg 550。8月戊子，黄宗汉罢，以吴振棫为四川总督，谭廷襄为陕西巡抚。癸巳，命舒兴阿严办回匪，举行乡团。癸卯，广西官军复上思州、贵县。丁未，贵州贼陷都匀、施秉，进陷古州。戊申，安徽官军攻克三河。己酉，江西会匪攻陷广昌、南丰、新昌、泸溪。9月乙卯朔，日有食之。戊午，京师米贵，开五城饭厂，并拨仓谷制钱赈固安六州县饥民。己巳，云南土匪陷浪穹。庚午，江南官军攻高淳，克之。癸酉，安徽官军复无为州。丁丑，文庆等疏进孟保翻译《大学衍义》，命校刊颁行。壬午，西宁黑番族滋事，提督索文剿平之。易棠病免，以乐斌为陕甘总督，有凤为成都将军，东纯为福州将军。冬10月丙戌，贵州贼陷台拱、黄平。庚寅，官文剿襄阳匪徒，平之。甲午，命英桂、秦定三会剿涡河、蒙城捻匪。丁酉，安徽官军克复和州。云南大理回匪戕官踞城。壬寅，襄樊贼犯邓州。河南贼由夏邑趋扰徐州。甲辰，浙江官军再复休宁。予前巡抚张芾三品卿。丁未，广西右江镇标兵变，劳崇光讨平之。壬子，何桂清奏浙军进克黟县，徽州肃清。邵灿奏官军击退捻匪，徐州解围。以常清为伊犁将军。11月乙卯朔，《宣宗实录》成。以彭蕴章为大学士，翁心存协办大学士，许乃普为工部尚书，朱嶟为左都御史。辛酉，云南官军克复姚州。乙丑，升文昌入中祀。命郑魁士移军会英桂剿捻匪，秦定三会福济剿皖匪。丙寅，命胜保赴安徽军营。辛未，大学士文庆卒。英人在广东以查船构衅，放炮攻城。绅团愤击之，歼数百人。敕叶名琛相机办理。壬申，命柏葰为军机大臣。乙亥，江西贼陷抚州。戊寅，楚军道员刘长佑连复江西袁州、分宜，加按察使衔，予其父母三品封典，予巡抚骆秉章花翎。英桂奏攻破雉河集贼巢。庚辰，上临大学士文庆第赐奠。Pg 551。壬午，胡林翼克复武昌，癸未，官文克复汉阳，均得旨嘉奖。贵州军攻克都匀。12月乙酉，湖北官军攻克老河口。丙戌，上祈雪。戊子，以肃亲王华丰为内大臣。己丑，诏曰：“湖北累为贼踞，小民兵燹余生，疮痍可念。现在武汉既复，亟宜援救民瘼。钱粮分别蠲缓，灾黎作何抚恤，其速筹议以闻。”湖北官军连复武昌县、黄州府城。甲午，胡林翼奏陈湖北兵政吏治，得旨：“既能确有所见，即当实力举行。”丙申，官文奏剿办随州土匪，匪首就擒。续报官军连复兴国、大冶、蕲水、蕲州、广济。辛丑，皖、浙官军克复宁国，赐何桂清花翎。癸卯，以湖南官军剿除湖北崇、通贼匪，加候选道王錱按察使衔。甲辰，官文奏官军在九江焚毁贼船。诏曾国藩激励将士，由湖出江，以便合剿。戊申，山东官军剿毙捻首王方云。湖北官军克复黄梅。己酉，命桂良为大学士，柏葰协办大学士。以谭廷襄为直隶总督，曾望颜为陕西巡抚。壬子，祫祭太庙。是岁，免直隶、江苏、山东、山西、河南、湖南、贵州等省165州县被灾、被贼额赋，又免江苏六场盐课各有差。朝鲜入贡。7年丁巳春正月庚午，怡良奏傅振邦克复高淳，张国梁进取句容。何桂清奏浙省援剿，内防本境，外保邻封。得旨嘉奖。调全庆为兵部尚书，文彩为工部尚书，肃顺为左都御史。广西太平府土匪平。丙子，召西凌阿、崇安回京。加胜保副都统衔，帮办剿匪事宜。王履谦回籍，命李钧接办河防。己卯，叶名琛奏防剿英夷获胜。得旨：控制外夷，非内地可比。定海前事，可取为鉴。其务操纵得宜，勿贻后悔，朕不为遥制也。下苏、直、闽、浙各督抚知之。2月乙酉，曾国藩奏克复建昌。丙戌，上御经筵。辛卯，PG552，湖北官军收复宜昌。甲午，云南宾川回匪作乱。甲辰，湖北贼陷远安、荆门，官军击走之。丁未，安徽贼匪上犯黄梅，都兴阿击败之。安徽匪陷六安。壬子，英桂、胜保奏剿办捻匪，夺回乌龙集，进规固始。3月癸巳朔，曾国藩丁父忧，给假治丧，命杨载福暂统水军，彭玉麟副之。丙辰，湖北官军唐训方、巴扬阿剿南漳匪徒，败之，贼首刘尚义降。贵州提督孝顺兵溃于都匀，死之。己未，襄樊贼陷河南内乡，官军击复之。诏怡良：密查张国梁是否与和春意见不合。军中统帅，全在能得人心。倘驾驭无方，使健将不肯出力，贻误非轻。癸亥，上耕耤田。丁卯，以耆龄为江西巡抚。庚午，叙克复武汉功，协领多隆阿以副都统用。辛未，恒春奏回匪滋扰，将领乏员，请调郧阳镇总兵王国才来滇协剿，从之。壬申，江西官军攻景德镇，不利，都司毕金科战殁。刘长佑复败于新喻。辛巳，广西横州土匪滋事，广东官军剿平之。叶名琛奏英船退出省河。得旨：总宜弭此衅端，不可使生边患。夏4月甲申，恒春奏迤西回匪降。德勒克多尔济奏俄国请遣使来京，诏止之。丁亥，江西贼窜福建，陷邵武、光泽。癸巳，怡良以病免，命何桂清为两江总督。乙未，贵州贼陷永从。丁酉，湖南援军刘长佑攻克江西新喻。5月丙辰，萨迎阿卒，以刘钲署西安将军。湖北官军克复江西奉新、靖安、安义。癸亥，李孟群奏赴援庐州，克复英山。福建贼陷汀州。丙子，德勒克多尔济奏俄使由天津来京，敕谭廷襄羁縻之。闰5月甲申，和春奏克复溧水。乙酉，曾国藩奏请终制，温旨留之，仍令迅赴江西视师。庚寅，云南武定州回匪滋事，官军剿平之。李孟群奏击败霍丘窜贼，得旨嘉奖。丁酉，胜保PG553。攻正阳关，不利，道员金光箸死之，赠布政使。庚子，俄人以兵至海兰泡，建营安炮，要求通商，命奕山拒之。辛丑，何桂清奏请知府温绍原复官，办理六合乡团。诏吉林、黑龙江兵久劳于外，酌量撤回。壬寅，庆英奏浩罕勾结回匪，占踞英吉沙尔城，集兵剿之。以张国梁为湖南提督。癸卯，福建官军收复光泽、汀州，踞匪出窜连城，击败之。6月壬子，召舒兴阿来京，以桑春荣为云南巡抚。癸丑，福建官军收复邵武。乙卯，江南官军克复句容，加和春太子少保，赐张国梁黄马褂。辛酉，王錱援江西吉安，连战胜之，赐巴图鲁勇号。丁卯，河南南阳土匪平。癸酉，福建官军收复泰宁、建宁。俄夷至天津递国书，命文谦却之。永定河决。乙亥，云南回匪犯省城，恒春自尽。事闻，调吴振棫为云贵总督，以王庆云为四川总督，恒福为山西巡抚。丙子，江西官军收复龙泉。戊寅，命许乃钊帮办江南军务，张亮基予五品衔，帮办云南剿匪事宜。秋7月乙酉，李孟群奏收复霍山。己丑，河南官军收复邓州。癸巳，命奕山会集俄使勘定黑龙江两岸边界。甲午，贵州官军收复锦屏。湖北官军攻剿黄梅，大胜，总兵王国才力战阵殁，赠提督，赐恤建祠。甲辰，命都兴阿帮办官文军务。8月己酉朔，日有食之。壬子，福建官军收复宁化。癸丑，江西官军克复瑞州。丁丑，法福礼奏克复英吉沙尔回城，解汉城围。戊寅，官文、胡林翼奏湖北全境肃清。得旨：胡林翼亲督所部攻克小池口贼城，即乘此声威规复九江，以振全局。先是，林翼密奏欲保鄂省而复金陵，惟有先取九江，次复安庆，始握要领，故明诏从之。9月庚辰，湖南援赣道员王錱卒于军，赠布政使。壬午，胜保奏克复正阳关，又奏凤台生员苗沛霖藉团聚众。得旨：正，PG554，当示之不疑，藉消反侧。丙戌，法福礼奏收复喀什噶尔回城。庚寅，湖北贼陷舒城。河南捻匪陷南阳。丙申，江西官军克复东乡。丁未，湖南援黔官军克复黎平。冬10月戊申朔，官文、胡林翼奏李续宾等水陆齐进，攻克江西湖口县城。胜保、袁甲三奏总兵朱连泰、史荣椿等攻剿捻匪，平毁韩圩贼巢。蒋霨远、佟攀梅奏剿办苗匪、教匪，斩擒多名，都匀贼退。河南官军败贼于南召，进剿裕州、泌阳余匪。己未，李孟群剿捻匪于独山，不利，兵溃。乙丑，湖北援军李续宾等攻克彭泽。广西官军收复南宁。戊辰，胡林翼奏漕粮积弊，请改章征收，以济军需，从之。庚午，河南贼入武胜关，直扑商南，陕西官军击走之。甲戌，以杨载福为福建陆路提督，以李续宾为浙江布政使。11月戊寅朔，英桂奏德楞泰败贼于卢氏，邱联恩败贼于淅川。安徽贼陷和州、霍山。杨载福克复望江、东流、铜陵。乙酉，骆秉章奏蒋益澧、江忠浚援剿广西，连战获胜，进围平乐。戊子，胡林翼疏荐布衣万斛泉、宋鼎、邹金粟等。甲午，廓尔喀奉表输诚，颁赏珍物。丙申，德兴阿等奏克复瓜洲。得旨嘉勉，赐双眼花翎、骑都尉世职。翁同书以侍郎用，鞠殿华加提督衔。戊戌，和春奏同张国梁克复镇江，赐和春双眼花翎、轻车都尉世职，张国梁骑都尉世职，何桂清太子太保。庚子，英桂奏败贼于汝州，豫西肃清。辛丑，永定河合龙。12月辛亥，耆龄奏曾国荃攻克吉水。骆秉章、劳崇光会奏官军攻克平乐。广西贼陷庆远。丙辰，督办三省剿匪副都统胜保奏请皖兵悉归节制。得旨：“胜保尚属勇敢，若平其躁气，敛其骄心，可为有用之才，何庸自行吁请。”庚申，英人入广东省城，劫总督叶名琛以去。诏革名琛职，以黄宗汉为两广总督，柏贵署理。乙亥，李孟群奏粤、捻合股东窜，偪近商、Pg 555，固，命胜保严防之。丙子，祫祭太庙。是岁，免直隶、江苏、山东、山西、河南、陕西、湖南、广西等省235州县卫，广西四土县被灾、被贼额赋有差。朝鲜、琉球入贡。8年戊午春正月己卯，佟攀梅罢，以蒋玉龙为贵州提督。丙戌，敕王懿德筹备海防。庚寅，江西官军收复临江。2月庚午，官军克复秣陵关，进围金陵，加和春太子太保，张国梁双眼花翎，阵亡总兵虎坤元优叙世职。3月丁丑朔，胜保奏剿贼获胜，固始解围。得旨嘉奖。戊寅，俄船至天津，敕谭廷襄防堵。癸未，江北官军克复江浦。道员温绍原复官。庚寅，福济奏收复和州。贵州贼陷都匀，前提督佟攀梅死之。夏4月丙午朔，谭廷襄奏俄人不守兴安旧约，请以乌苏里河、绥芬河为界，使臣仍请进京。得旨：“分界已派大员会勘，使臣非时不得入京，驳之。”丁未，江西贼窜入福建，陷政和、松溪。戊申，俄人请由陆路往来，英人、法人请隔数年进京一次，诏不许。胜保奏捻首李兆受乞降，许之。己酉，安徽贼陷麻城，另股陷蒙、亳、怀、宿，诏袁甲三剿之。诏许俄之通商，不许进京。庚戌，贼陷和州。云南大理回匪陷顺宁。戊申，诏谭廷襄告知英人、法人，减税增市，俟之粤事结日，彼时再议来京。庚戌，江西贼陷常山、开化，命总兵周天受加提督衔，专办浙防，道员饶廷选防守衢州。辛亥，谭廷襄呈进美国国书，诏许减税率、增口岸，仍不许入京。乙卯，英、法兵船入大沽，官军退守。命僧格林沁备兵通州。戊午，江西官军复雩都、乐安、崇化、宜黄。辛酉，英、法船抵津关。命大学士桂良、尚书花沙纳往办夷务。江西贼窜浙江，陷处州及永康。壬戌，湖北官军克复九江，加官文、胡林翼太子少保，李续宾加巡抚衔。pg556。乙丑，英、法兵退三岔河，与俄、美来文，请求议事大臣须有全权便宜行事，始可开议。桂良等以闻，诏许便宜行事。丙寅，命僧格林沁佩带钦差大臣关防，办理防务。戊辰，胜保奏克复六安。乙巳，敕各省军营挑练马队。庚午，命和春兼办浙江军务。英船开出大沽。桂良等奏英人之约于镇江、汉口通商，长江行轮，择地设立领事，国使驻京。上久而许之。5月丙子，皖匪陷湖北黄安。桂良、花沙纳奏，英使坚偪立约，不见耆英。耆英请回京，诏止之。戊寅，捻匪陷怀远。己卯，奕山奏请黑龙江左岸旷地割畀俄人。甲申，桂良等奏俄允代转圜，先允俄人陆行。丁亥，命廷臣集议和战二者，两害取其轻。戊子，桂良等奏英人谓我徒事迁延，即弃和言战。大学士裕诚卒，上亲临赐奠。庚寅，桂良等奏进英、法订约51款，并请先订俄、美条约。壬辰，湖北官军复黄安、麻城。福建官军复光泽。广东官军复广西梧州。敕耆龄檄调萧启江、张运兰、王开化各军由祁门进援浙江。癸巳，耆英擅回京，赐自尽。太傅杜堮卒，上亲临赐奠。乙未，命曾国藩办理浙江军务。丁酉，桂良、花沙纳奏进俄、美、英、法四国条约。得旨，既已盖用关防，今复朱批依议，宜示四国照此办理。至通商税则，在上海议之。庚子，江北官军克复江浦、来安。甲辰，夷船全数退出内河。命吏部侍郎匡源、内阁学士文祥在军机大臣上行走。6月己酉，命桂良、花沙纳、侍郎基溥、武备院卿明善前往江苏会议通商税则。江西官军复新城、金溪。癸丑，福建匪陷建宁。福兴罢，以周天受统其军赴援福建。召桑春荣来京，以张亮基为云南巡抚。甲寅，广西军复象州。丁巳，浙江贼陷寿昌，官军寻复之。福济以不职，夺宫衔，解任。以翁同书为安徽巡抚。庚申，论天津失事状，谈亭香解任，提督张殿元遣。P G五百五十七。暑，以庆奇为直隶总督，御名为盛京将军。丁卯，福建道援赵。应川剿匪，死之。浙江官军赴常山、开化。江西援军赴浙江武义、永康、衢州、绍兴，成为解盐。瑞林请筹款修筑天津营垒炮台，夏森格林沁办理。辛未，俄人请停办驿站杨枝，赵库伦大。陈元旧事拒之。壬申，赏刑部员外郎段成十五品清闲，帮办会议。税则，岑国藩奏游九江登陆赴浙，赵加免之。浙江军赴缙云。秋七月甲戌朔，义山、景纯奏俄人闯越黑河口，欲入松花江，于乌苏里建乌安炮。赵堪明及黑帝介据理拒绝。乙亥，以李梦群署安徽巡抚。丁丑，从法府礼请，升喀什噶尔领队大臣，成为办事大臣。周添寿攻赴浙江处州，移军福建。癸未，赵岑、国藩渠、严肃清改元福建。乙酉，杨载福收复安徽建德。癸巳，湖北巡抚胡林翼丁母忧赵再任守制，给甲、给营治丧。丙申，贼陷泸州，李梦群夺直流军，以盛宝为钦差大臣、督办安徽军务，原甲三原剿三省捻匪。丁酉，福建军赴建阳、光泽。贼陷宁化。庚子，赵亶端舒来京，以胡兴仁为浙江巡抚。壬寅，张福军赴龙泉、四花林。八月癸卯朔，复设天津水师。甲辰，福建军赴镇河、松溪。盛宝奏发逆伪英王陈玉成篡店部、粮员，直扑定远。庚戌，李定泰剿贼玉山、盛之，解其围。辛亥，蒋义礼援军赴广西庆远。卓按察使。丙辰，周添寿援福建，克复蒲城，进克宁化。捻匪。咸丰县。辛酉，捻匪篡山东，陷丹县。调殷贵为山西巡抚，恒福为河南巡抚。乙丑，官军赴丰县。捻匪陷曹县，巡抚之。何贵卿请以海关营于用充军饷，允之。壬申，江北军在浦口失利，夺得新阿、居店华职。何春奏，浦口失利，已非调援浙之师。进赴六合。探闻闽省回窜之贼，将由宁、泰以援金陵、明细城。贼为急，令其部众到处窜扰，以分我兵力。请敕各路自行援剿，勿致掣动全局。上敕之。P G五百五十八。九月癸酉朔，湖北官军多隆阿克赴太湖。乙亥，赵以天长、仪征相继失陷，六合为急，温绍元虽素得民心，日久亦恐难支，即调周天培一军分援六合、德安，一军前往援应。兴。四、官文：胡林议奏李绪兵，都兴阿分路克复桐城、前山、多隆阿进攻石牌，报超立功雷公部，军属得守。诏令联络水师进归安庆。湖南官军克复吉安与桐之曾国权等声绪有差。壬午，明议奏俄岸一捷，互换文凭，开办通商。贼陷扬州，夺得兴阿。世职：命伯虽、翁兴存为大学士，关文、周祖培协办大学士。调瑞林为户部尚书，粟顺为礼部尚书，朱凤标为户部尚书，陈福恩为兵部尚书，瑞常为理藩院尚书，年森为左都御史。敕总兵毛三元、成明帮办德兴阿军务。甲午，张国梁攻克扬州，续复仪征。庆端奏攻克邵武，闽省肃清。戊戌，荆州将军绵洵卒，调都兴阿为荆州将军，和春为江宁将军，张国梁为江南提督。己亥，贼陷六合，知县温绍原死之。绍原孤守危城，数年百余战，力竭而陷。上悼惜之，赠布政使，优恤，建祠予谥。冬10月癸卯朔，浙江宁海土匪滋事，提督阿麟保剿平之。乙巳，胜保奏克复天长，李兆受在事出力。得旨：李兆受赐名李世忠，予三品衔、花翎，以参将补用。己酉，御史孟传金奏劾举人平龄朱墨不符，派载垣、端华认真查办。丁巳，僧格林沁奏天津炮台工竣。上嘉之，赐御服。己未，江南官军复溧水。壬戌，命李续宾帮同胜保办理安徽军务。戊辰，诏本年乡试主考、同考官荒谬已极，覆试应议之卷，竟有50本之多，正考官柏葰先革职，副考官朱凤标、程庭桂暂行解任，听候查办。命庄亲王奕仁在御前大臣上学习行走。11月壬申朔，移吉林马队益袁甲三军。乙亥，袁甲三请于山东东三府抽厘助饷，许之。己卯，徐泽醇卒，以朱嶟为礼部尚书，张祥河为左都御史。乙酉，援闽、浙军复浦城、顺昌。Pg 559。予周天培提督衔。丙戌，恒福奏官军剿捻大胜，豫境肃清，总兵傅振邦擢提督，编修袁保恒赐巴图鲁勇号。丁酉，内阁副本库被盗。己亥，吴振棫以病免，以张亮基为云贵总督，徐之铭为云南巡抚。庚子，予阵亡提督邓绍良优恤建祠。12月丁未，以宋丞相陆秀夫从祀文庙。庚辰，提督李朝斌收复安徽东流、建德，赐巴图鲁勇号。永州镇总兵樊燮以乘肩舆劾免。丙辰，以郑魁士为浙江提督，督办宁国军务。己未，李续宾进剿安徽，败绩于三河集，死之，赠总督，建祠予谥。同知曾国华赠道员，予谥。丁卯，以何桂清为钦差大臣，办理通商事宜。赵德辙免，以徐有壬为江苏巡抚。庚午，以瑞麟为大学士，调肃顺为户部尚书，麟魁为礼部尚书，瑞常为刑部尚书。祫祭太庙。是岁，免直隶、安徽、福建、湖北、贵州等省92州县被灾被贼额赋，又免江苏六场盐课各有差。朝鲜、琉球入贡。9年己未春正月壬申朔，桂良等奏英人借口广东有事，罢议回粤。乙亥，召袁甲三来京，以傅振邦督剿三省捻匪，伊兴阿副之。壬午，江西官军复瑞金，解安远围，别贼陷南安。桂良等奏和约四事。敕俟英使回沪妥议。庚寅，福建匪周洪熙等降，遂复连城。乙未，安徽官军复建德。丁酉，敕湖北采买马匹训练马队。戊戌，桂良等奏英使坚欲进京，敕僧格林沁严防。海口。辛丑，都兴阿请假，以多隆阿接统其军。诏海运漕船探避夷轮。2月丁未，捻匪薛之元举江浦降，会李世忠攻克浦口，赐名薛成良，予花翎、三品衔，擢李世忠副将。癸丑，筑奉天沿海炮台。郑魁士攻克湾沚、黄池贼垒。甲寅，上召廷臣宣示戊午科场舞弊罪状，依载垣、端华所拟，主考官大学士柏葰坐家 PG 560 人掉换中卷批条，处斩。同考官浦安坐听从李鹤龄贿嘱，罗鸿绎行贿得中，均处斩。乙卯，张芾奏官军攻克婺源，贼目张淙相等乞降。丁巳，翁同书奏贼陷六安。庆祺卒，以恒福为直隶总督，瑛棨为河南巡抚。癸亥，张国梁奏攻克扬州、仪征，回军连克溧水。特诏嘉奖，予轻车都尉世职，李若珠赐黄马褂。乙丑，曾国藩奏军抵南康，萧启江克复南安。得旨嘉奖，予萧启江巴图鲁勇号。诏编修李鸿章交伊兴阿差委。3月辛未朔，前布政使李孟群兵溃于官亭，死之，复官予恤。甲戌，奕山、景淳奏俄人径至乌苏里江、绥芬河择地建屋，并请会勘，诏不许。丙子，捻匪犯河南西华、舞阴，前总兵邱联恩死之，赠提督，予恤。丁丑，桂良等奏英使兵船北上，阻止不听。己卯，四川里塘头人作乱，恩庆讨平之，诛其夷目邓珠。甲申，上祈雨。庚寅，以旱求言。辛卯，李钧卒，以黄赞汤为东河河道总督。乙未，俄人在黑龙江通商，许免征税，不许阑入乌苏里、绥芬。夏4月辛丑朔，胜保奏克复六安。伊兴阿解帮办，以关保帮办傅振邦军务。壬寅，调王庆云为两广总督，黄宗汉为四川总督。江西贼窜湖南郴州、桂阳，刘长佑击走之。癸卯，胜保奏捻匪张元龙降，收复凤阳府县，并复临淮关。筑宁河炮台。戊申，浙江余姚土匪作乱，讨平之。甲寅，俄使赛善由察哈尔陆路入京，请助枪炮，致于恰克图。丙辰，上再祈雨。己未，邵灿病免，以袁甲三署漕运总督。调劳崇光为广东巡抚，兼署总督。贼陷天长，前提督德安死之，复官予恤。辛酉，奕山奏俄船由黑龙江入松花江东驶入海。得旨，不许入绥芬，令特普钦派员阻之。壬戌，王懿德免，以庆端为闽浙总督，罗遵殿为福建巡抚。癸亥，雨。乙丑，赐孙家鼐等180人进士及第出身有差。戊辰，广东官军复嘉应，窜贼扰连平，陷乐昌。PG 561。5月丙子，诏骆秉章仍令田兴恕回援贵州，兆琛一军撤回。己卯，敕奕山更正俄人条约。辛巳，敕庆昀密查张家口、白城居住俄人。壬午，以周天受督办宁国军务。甲申，俄人请赴三姓贸易。诏责奕山办理软弱，革副都统吉拉明阿职，枷号乌苏里地方。庚寅，官文奏探闻石达开将犯四川，诏曾国藩移军夔州。辛卯，桂良、花沙纳奏英酋于本月13日起碇入京，桂良等即日驰驿回京。大学士翁心存乞休，允之。复以贾桢为大学士。调许乃普为吏部尚书，张祥河为工部尚书，沈兆霖为左都御史。癸巳，骆秉章奏石达开窜湖南，刘长佑、江忠义、田兴恕诸军击走之。丙申，僧格林沁奏英船鸣炮闯入大沽，我军开炮轰击，击沉多船，并有步队上岸搦战，我军径前奋击，击毙数百名，其兵头贺姓并被炮伤。我军亦伤亡提督史荣椿、副将龙汝元等。夷船即时出口。得旨：“将弁齐心协力，异常奋勇，先奖赏银5000两，并查明保奏。”戊戌，诏夷人虽经惩创，仍宜设法抚驭，即派恒福专办抚局，僧格林沁仍办防务。6月己亥朔，赐僧格林沁御用珍服。庚子，捻匪陷盱眙，官军寻复之。壬寅，特普钦奏俄人在三姓者，倔强不肯折回，命景淳前往查办。癸卯，广西官军复上林，匪陷宾州。甲辰，张亮基奏回匪马凌汉伏诛。丙午，恒福奏美人进京换约，许之。癸巳，英、法兵船全数开行。庚申，以李若珠为福建陆路提督。辛酉，何桂清奏英、法陆续回沪。乙丑，陈玉成陷定远。丙寅，和春奏水师剿贼获胜。秋7月庚午，曾国藩奏克景德镇，复浮梁。戊寅，胜保奏翁同书溃败情形。得旨：“汝为统帅，只知炫己之长，不愿援人之失。日日聚讼，庸何济乎！”己卯，美使华若翰递国书，和约用宝，在北塘交换。庚辰，诏曰：“朕闻胜保专以招降为能事。降众未尽薙发，张元龙且四外打粮。又报克复盱眙，该pg562县并无城池，贼因无粮退出，虚报邀功。此次姑不深究。即约束反侧，力改前非。凛之！”癸未，御史赵元模奏黄河北流，涸出滨河田亩三四千顷，请办屯田，寓兵于农，较胜团练。上是之，下袁甲三、庚长议奏。乙酉，诏曰：“王大臣续陈审明科场舞弊之大员父子，及递送关节之职员，分别定拟。此案程炳采于伊父程庭桂入闱后，接收关节，令家人转递场内，程庭桂并不举发。程炳采处斩，程庭桂免死，遣戍军台。谢森墀、潘祖同、潘敦俨等俱免死，发遣新疆。”己丑，骆秉章奏石达开围宝庆，李续宜援之，立解城围。癸巳，命李若珠帮办江南军务。8月戊戌朔，崇恩罢，以文煜为山东巡抚。己亥，上御经筵。乙巳，敕恒祺留办广东通商。胜保奏李世忠剿贼获胜，解定远、滁州围。诏擢李世忠总兵。广东官军复连山、开建。庚戌，命曾国藩驻军湖口，命都兴阿莅江宁将军视事，多隆阿接统所部，总理前敌事务。甲寅，景淳奏俄人船在三姓者，现令折回；在乌苏里者，未肯听命。诏体察舆情，妥为办理。己未，美人请先开市，以英、法约议未定，却之。辛酉，骆秉章奏石达开南陷江华、永明，将入广西。现饬刘长佑统军追剿。得旨，田兴恕一军援黔，李续宜一军回湖北备调。壬戌，发逆、捻匪会攻寿州，官军击却之。御史陈庆松奏科场案内大员子弟陈景彦等赎罪太骤，请仍发遣，严旨斥之。甲子，广东官军复灵山。9月戊辰，安徽贼陷霍山、盱眙，胜保击退之。胜保丁母忧，留营视军。甲戌，胡兴仁罢，调罗遵殿为浙江巡抚。戊寅，王庆云病免，以劳崇光为两广总督。庚辰，官文、胡林翼奏多隆阿攻破安徽石牌，击破援贼，获贼目霍天燕、石廷玉，得旨嘉奖。己丑，傅振邦奏追剿捻匪，败之。甲午，曹澍钟奏石达开围广西省城，萧启江、苏凤文会合蒋益澧分途剿击，败之，立 pg 563解城围。冬10月丁酉朔，时享太庙，上亲诣行礼。骆秉章奏贼中投出难民，给予免死护照，资遣回籍，愿效力者，准其留营。得旨，各省均可照办。戊戌，云南官军克复嵩明，阵斩贼首孙汉鼎。庚子，以曾望颜署四川总督，谭廷襄署陕西巡抚。辛丑，以袁甲三为钦差大臣，督办安徽军务。以侍郎匡源、内阁学士文祥为军机大臣。癸卯，河南捻匪陷兰仪，围考城、通许，扰尉氏，分窜直隶、山东。戊申，命总兵田在田帮办傅振邦军务。乙卯，授袁甲三漕运总督。丙辰，胜保克复怀远。江苏官军剿六合失利，夺李若珠职。戊午，美使请开潮州、台湾通商口岸。庚申，河南官军剿平鄢陵捻匪，西路肃清。壬戌，以明谊为乌里雅苏台将军，景廉为伊犁参赞大臣，崇实为驻藏大臣。乙丑，命官文、曾国藩、胡林翼妥筹四路规皖。11月戊辰，滇匪犯叙州，夺万福职，以皂升为四川提督。辛未，何桂清奏探闻英、法明春必来寻衅。恒祺奏英兵续行至粤。诏僧格林沁加意津防。丁丑，贼陷浦口，总兵周天培死之，予世职。癸未，特普钦奏俄人在黑龙江左岸占据50余屯，请调西丹墨尔根、布特哈兵交那尔胡善训练，联络旗民参夫，有事抵御，从之。丙戌，命张芾督办皖南军务。己丑，曾国藩奏韦志俊以池州降。滇匪陷叙州，另股陷酉阳、秀山。庚寅，四川官军复筠连、庆符、高县。乙未，户部灾。12月丙申朔，蒋霨远奏石达开纠党10余万由桂犯黔，将以窥蜀。诏田兴恕剿之。戊戌，上诣大高殿祈雪。云南丘北土匪滋事戕官，官军讨平之。庚子，和春奏官军攻破江浦贼垒，扬州西界肃清。壬寅，吏部尚书花沙纳卒。丙午，何桂清报英、法兵船到沪。以田兴恕为贵州提督。辛未，援黔湘军攻复镇远。庚申，景淳奏请召集流民参夫，给地设卡，以助边防，从之。Pg 564。壬戌，袁甲三奏攻克临淮关，得旨嘉勉，下部议叙，穆腾阿加都统衔。甲子，祫祭太庙。是岁，免直隶、河南、山东、浙江、贵州等省157州县被灾、被贼额赋有差。朝鲜、琉球入贡。10年庚申春正月丙寅，上三旬万寿，颁诏覃恩。诏先朝寿节有告祭之礼，升殿之仪，本年勿庸举行，外吏、外藩并停来京祝嘏。加恩亲藩，惇郡王奕脤晋亲王，贝子奕劻晋贝勒，余各封赉，及于廷臣、疆臣。戊辰，前宁夏将军托云保卒。己巳，解胜保钦差大臣，专办河南剿匪，袁甲三专办安徽。丁丑，瑛棨以迟解京饷降官，以庆廉为河南巡抚。己丑，刑部主事何秋涛呈进所纂《北徼汇编》80卷，上嘉与之，赐名《朔方备乘》，入直懋勤殿。壬辰，有凤免，以全亮为成都将军，占泰为四川提督。甲午，御史白恩佑言津防重大，请预筹后路，以保万全。得旨：“所奏固是，然驻兵筹饷，甚觉为难。现在津防周备，可勿庸议。”特普钦奏请召集鄂伦春人入伍，从之。扎拉芬泰奏请与俄、廓合攻印度。上曰：“俄非和好也，廓岂英敌？”2月丁酉，上御经筵。庚子，以刘源灏为贵州巡抚。袁甲三奏克复凤阳，赐黄马褂。辛丑，何桂清奏上海英人经华商开导，索兵费100万。津约不能更易，入京换约。如不见许，即开船北驶。诏僧格林沁严备津防后路。海运漕粮，暂缓放洋。丙午，湖南官军克复贵州镇远。庚戌，捻匪陷桃源，上窜清江，庚长退守淮安。壬子，援桂湘军克复柳州、柳城，加道员刘坤一按察使衔。甲寅，张芾奏官军复建德，匪陷泾县、旌德，连陷太平。己巳，以倭什珲布为礼部尚书，春佑为热河都统。辛酉，诏和春分兵援浙。3月乙丑朔，袁甲三奏官军复清江。庚子，命提督张玉良统军援浙。丙子，贼陷杭州，巡抚罗遵殿死之。越6日，将军 Pg 565 瑞昌复其城。重赉瑞昌、张玉良等。以王有龄为浙江巡抚。丁亥，上耕耤田。辛卯，浙江官军克复长兴、临安、孝丰。甲午，何桂清奏夷船北犯。闰3月癸卯，四川官军克复蒲江，贼陷名山。丙午，命曹澍钟督军四川，以刘长佑为广西巡抚。丁未，贼陷溧水，连陷句容。以张玉良为广西提督，留苏督军，寻令折回杭州。庚申，和春等奏陈玉成率众突犯大营，城贼出而合犯，官军力不能支，退守镇江。壬戌，以王梦龄为漕运总督。夏4月丙寅，以明儒曹端从祀文庙。癸酉，贼陷丹阳，张国梁死之，和春走常州。戊寅，诏直省举办团练。命都兴阿督办江北军务。癸未，诏两江总督何桂清屡失城池，褫职逮问。以曾国藩署两江总督。擢兵部郎中左宗棠四品京堂，襄办曾国藩军务。乙酉，贼犯常州，和春迎战受伤，卒。以魁玉署江宁将军，会巴栋阿扼守镇江。辛卯，贼陷建平，张玉良兵溃于无锡。壬辰，赐钟骏声等183人进士及第出身有差。癸巳，贼陷苏州，巡抚徐有壬死之。5月甲午朔，以薛焕为江苏巡抚，暂署总督。己亥，江苏常熟县知县周沐润招募沙勇，克复江阴。辛丑，贼陷浙江长兴，围湖州，萧翰庆赴援失利，死之。甲辰，曾国藩奏陈三路进兵，规苏保浙，并调沈葆桢差遣。上嘉允之。以东纯兼署四川总督。丙午，贼陷吴江、昆山及浙之嘉兴。玉明奏金州、岫岩海口有洋船60余停泊，劫掠牲畜。庚戌，敕王梦龄督同乔松年开办江北粮台。辛亥，恤殉难在籍侍郎戴熙，赠尚书，予世职，建专祠，谥文节。甲寅，命毛昶熙办河南团练，杜办山东团练。戊午，李若珠奏薛成良投诚复叛，捕诛之。己未，曾国藩奏随调鲍超、朱品隆进驻祁门，鄂军不宜再调。从之。玉明奏洋船到金州海面100余艘，文煜奏英、法兵到烟台者约有10000人，探 PG 566闻有由海丰大山北犯之说，均下僧格林沁知之。6月癸亥朔，敕准巴尔虎旗人一体考试。甲子，英船驶入北塘。丙寅，贼陷青浦、松江。己巳，刘长佑奏复庆远，石达开南窜。庚午，瑞昌奏复广德。辛未，万寿节，御殿受贺。壬申，大学士彭蕴章罢直军机。命邵灿、刘绎、晏端书、庞钟璐各在原籍举办团练。戊寅，王有龄奏在籍道员赵景贤克复湖州。薛焕奏克复松江。庚辰，英、法兵登岸，遂据北塘。裁南河河道总督暨淮海道各官。壬午，僧格林沁奏英、法势大志骄，难望议和。得旨，以抚事责之恒福，以顾大局。丙戌，命曾国藩为钦差大臣，实授两江总督。己丑，夷人犯新河，官军退守塘沽。命骆秉章驰赴四川督办军务。辛卯，手诏僧格林沁曰：“握手言别，倏逾半载。大沽两岸危急，谅汝忧心如焚。惟天下大本在京师，不在海口。若有挫失，总须退保津、通，万不可寄身命于炮台，为一身之计。握管凄怆，汝其勉遵。敕西凌阿固守天津，瑞麟、伊勒东阿赴通州防堵。秋7月癸巳，命巴栋阿援金坛。戊戌，大沽炮台失守，提督乐善死之，优恤建祠。庚子，僧格林沁退守通州。辛丑，英人陷天津。浙江贼陷临安、余杭。四川贼陷邛、蒲、新津。甲辰，江苏贼复陷松江。丁未，以崇实署四川总督。己酉，裕瑞奏浩罕请依前通商，许之。以常清为伊犁将军。辛酉，金坛陷，知县李淮守3年，援兵不至，力竭死之，绅民从死者逾千人。命胜保督马队守通州。8月癸亥，洋兵至通州，载垣诱擒英使巴夏礼解京。戊辰，瑞麟等与洋兵战于八里桥，不利。命恭亲王奕为钦差大臣，办理抚局。己巳，上幸木兰，自圆明园启銮。丁丑，上驻跸避暑山庄。李世忠以擒叛将薛成良擢授江南提督。戊寅，诏曰：江南提督张国梁谋勇兼优，忠义奋发，在军10年，战功卓著，PG 567。东南半壁，倚为长城。本年大营溃散，回援击贼，受伤没水。先后奏报，朕犹冀其不确。迄今数月，其为效死捐躯无疑。若使张国梁尚在，苏、常一带，何至糜烂若此？追念荩劳，益深怆恻。赠太子太保，入祀昭忠祠，分建专祠。子孙几人，送部录用。己卯，命都兴阿带兵入卫，从官文请也。命玉明、成凯、乐斌、文煜、英桂督兵入卫。辛巳，命恒福驻古北口备防，吴廷栋接转文报。壬午，浙江官军克复平湖、嘉善。广东官军克复乐昌、仁化。癸未，江苏贼陷常熟。圆明园灾，常嫔薨，内务府大臣、尚书文丰死之。庚寅，恭亲王奏请还巴夏礼于英军。薛焕奏劾冯子材赴援金坛，拥兵不进，致令城陷。诏薄谴之。9月壬辰，命胜保为钦差大臣，总统援军。敕恭亲王奕照会英人，勿修城北炮台，速行议约。甲午，英使、法使入城。大学士彭蕴章、尚书许乃普以病乞免，许之。己亥，命庆廉、英桂兵驻直备调。辛丑，贼陷宁国，周天受死之。甲辰，命左宗棠督办浙江军务。乙巳，抚局成，恭亲王奕奏请宣示中外，如约遵行。许俄人驻乌苏里、绥芬。停各省援兵。敕英桂来京议西巡。戊申，李若珠奏克复江阴。辛亥，贼陷徽州，守城道员李元度弃城走。癸丑，直隶、山东、河南贼匪并起，命僧格林沁讨之。庚申，恭亲王奕奏洋人退至天津，吁请回銮。冬10月辛酉朔，诏天气渐寒，暂缓回銮。以田兴恕为贵州提督。予阵亡提督周天受、周天培世职，建祠予谥，附祀道员福咸等。壬戌，以刘源灏为云贵总督，邓尔恒为贵州巡抚。甲子，敕文谦、恒祺办理通商事宜，吴廷栋督办防务。以文安为湖南提督。以冯子材督办镇江军务。丙寅，恭亲王奕奏换俄人和约，请用御宝，从之。辛未，俄罗斯致枪炮。癸酉，敕乐斌、英桂回任。庚辰，以严树森为河南巡抚，毛昶熙督办河南PG568。捻匪。辛巳，命都兴阿督办江北军务，李若珠副之。以总兵田在田接办徐、宿剿匪，淮徐道吴棠帮同办理。11月辛卯，胜保奏以大顺广道联英专办河防，准其奏报，从之。癸巳，翁同书奏陈谨天戒，固邦本，收人才，练京营，争形势。得旨：“收人才一条，利少弊多。余留览。”甲午，浙江贼陷新城、临安、富阳。乙未，王梦龄奏剿贼获胜，三河肃清，并请节制黄开榜水师，从之。庚子，曾国藩奏鲍超等克复黟县。辛丑，李若珠乞养亲，以曾秉忠代之。癸卯，以杭州解严，优赉瑞昌、王有龄等。瑞昌奏陈庆端力保浙江，请加优奖。得旨：“不分畛域，皆尔大吏分内之事。甄叙督抚，出自朝旨，非汝所得擅请。”戊申，命成琦会景惇查勘俄罗斯东界。癸卯，浙军张玉良攻复严州。甲寅，官文、胡林翼奏陈玉成图犯怀、桐，多隆阿会合李续宜迎剿，大败之，杀贼万余。多隆阿赐黄马褂，李续宜加二品衔。12月辛酉，命西凌阿、国瑞帮办僧格林沁军务。丙寅，命张亮基留办云南军务。己巳，始置总理各国通商事务衙门，命恭亲王奕、桂良、文祥管理。以崇厚充三口通商大臣，薛焕兼办上海等处通商事务。准旗人学习外国语言文字。己巳，以田兴恕为钦差大臣，督办贵州军务。丙子，左宗棠奏督军克复江西德兴、安徽婺源，予三品京卿。乙酉，以官文、周祖培为大学士，肃顺协办大学士，沈兆霖为户部尚书，朱凤标为兵部尚书。戊子，祫祭太庙。是岁，免江苏、浙江、安徽三省额赋逋赋，又直隶、山东、河南、江西、湖北、湖南、福建、广西等省四百一州县卫被灾被贼额赋有差。会计天下民数260924675名口，存仓谷数5231920石4斗6升5合1勺。朝鲜入贡。PG569。11年辛酉，上在木兰。春正月庚寅朔，上御绥成殿受贺。辛酉，诏2月13日回銮。乙未，曾国藩奏杨载福剿贼，克都昌，解南陵围。田在田奏捻匪犯砀山，击走之，加提督衔。丙申，召翁同书来京，以李续宜为安徽巡抚。丁酉，以福济为成都将军。辛丑，贼陷孝丰，杭州戒严。壬寅，诏纪年开秩，应予特赦，非常赦所不原者，咸减除之。癸卯，左宗棠兵复饶州暨都梁乙巳，恒福以病免，以文煜为直隶总督，谭廷襄为山东巡抚，邓尔恒为陕西巡抚，何冠英署贵州巡抚。丁未，僧格林沁奏捻匪窜入山东，派队追剿，及于菏泽，失利。得旨：“僧格林沁督带重兵，北地倚为屏障。乃以饥疲之卒，追方张之寇，旁无援应，宜其败也。勇往有余，未能持重。尚其汰兵选将，扼要严防，谋定后动，勿再轻进。”戊申，诏袁甲三等：“捻匪裹胁良民，未便概行诛戮，可剀切晓谕，设法解散。投诚者免罪，杀贼者叙功。并传知李世忠一体招抚。”辛亥，贵州官军克复独山。壬子，翁同书奏陈抚练苗沛霖劫扰寿州，跋扈异常。诏李续宜酌办。河南捻匪窜扰东明、长垣。2月己未朔，云南官军克复晋宁。壬戌，复置奉天金州水师营。丙寅，诏准山东抵还法国教堂地基，并敕直省遇有交涉，即行酌办请旨，勿许推诿。丁卯，张玉良军克复江山、常山。庚午，曾国藩奏左宗棠败贼于景德镇，鲍超败贼于石门洋塘。壬申，浙军克复富阳。热河朝阳盗匪陷城，命克兴阿剿之。命明谊、明绪会勘俄界，英蕴、奎英办理俄人通商。捻匪扑汶河，副都统伊兴阿、总兵滕家胜逆战阵殁。乙亥，陈玉成纠合捻匪由英山犯湖北蕲水，诏胡林翼回兵击之。庚辰，诏曰：“前经降旨，订日回銮。旬日以来，体气未复。绥俟秋间再降谕旨。”壬午，朝鲜国王遣使朝觐行在。温谕止之，颁赐文绮、珍器及其使臣。癸未，诏挑选兵丁演习俄国送到枪炮。甲申，裁撤 Pg 570 黑龙江团丁归农。3月己丑朔，诏派办约大臣崇纶、崇厚给予全权便宜行事。敕侍郎成琦赴兴凯湖会勘俄人分界事宜。予道员联捷四品京卿，办理河防。壬辰，恭亲王奕请赴行在祗叩起居。上手诏答之曰：“别经半载，时思握手而谈。惟近日欬嗽不止，时有红痰，尚须静摄，未宜多言。且俟秋间再为面话。”丙申，诏皇长子于4月7日入学，以李鸿藻充师傅。戊戌，都兴阿奏镇、扬水师船只年久损坏，请饬广东购运红单船应用，从之。庚子，命胜保督办直隶、山东剿匪。以贾臻署安徽巡抚。庚戌，英、法两国兵退出广东省城。辛亥，以前大学士彭蕴章署兵部尚书。甲寅，浙江贼陷海盐、平湖、乍浦，副都统锡龄阿死之。丙辰，广西土匪陷太平府、养利州。夏4月己未朔，严树森奏贼犯汝宁，道员张曜击走之。戊辰，山东捻匪、教匪连陷馆陶七县。僧格林沁入滕县固守，诏胜保分兵援之。甲戌，诏曰：“朕闻各处办捐，有指捐、借捐、炮船捐、亩捐、米捐、饷捐、堤工捐、船捐、房捐、盐捐、板捐、活捐，名目滋多，员司猥杂。其实取民者多，归公者寡。近年军需浩繁，不得已而借资民力商力。然必涓滴归公，撙节动用，始得实济。若似此征求无艺，朘薄民生，尚复成何政体？各大臣、督抚尚其严密稽查，剔除奸蠹，以副朕意。”乙亥，左宗棠败贼于乐平。庚辰，山东教匪扑围大名，联捷击走之。癸未，皖贼复窜浙江，陷常山、江山，进偪衢州。5月癸巳，田在田奏苗练犯符离，敕僧格林沁分兵援之。甲午，邓尔恒被戕于曲靖，饬刘源灏查办。以瑛棨为陕西巡抚。庚子，胜保奏克复馆陶。辛丑，命贾臻、李世忠帮办袁甲三军务。甲辰，命多隆阿帮办官文、胡林翼军务。乙巳，贼陷浙江寿昌、金华、龙游、汤溪、长兴，进陷兰溪、武义。诏催左宗 PG 571棠赴援。6月戊午朔，日有食之。庚申，曾国藩、胡林翼奏：“安庆省城自我军长围，逆酋陈玉成率党回援安庆，于集贤关外赤冈岭坚筑四垒。经鲍超、成大吉会合多隆阿马队奋力进剿，昼夜轰击。5月初1日，三垒俱降。释去胁从，将长发老贼概行正法。其踞第一垒之贼刘玱林，乘夜潜遁。经鲍超歼于马踏石，余为水师斩戮殆尽，并将刘玱林验明支解枭示。”得旨嘉奖。布鲁斯亚国换约通商。辛酉，许俄人在库伦、恰克图通商。乙丑，钦天监奏8月初1日，日月合璧，五星连珠。得旨，不必宣付史馆。甲戌，贼陷浙江遂昌、松阳、永康。丙子，回匪扑扰喀什噶尔，诏景廉赴阿克苏防剿。丙戌，浙江官军克复长兴。秋7月丁亥，诏每年秋间王公致祭两陵，如遇山水涨发，可在途守候，道路通时，即行前往。届期不到，由守护之贝勒、公等行礼。甲午，曾国藩奏收复安徽徽州。戊戌，予四川阵亡侍卫昭勇侯杨炘建祠。辛丑，上不豫。壬寅，上大渐，召王大臣承写朱谕，立皇长子为皇太子。癸卯，上崩于行宫，年31。10月，奉移梓宫至京。12月，恭上尊谥。同治4年9月，葬定陵。论曰：文宗遭阳九之运，躬明夷之会。外强要盟，内孽竞作，奄忽一纪，遂无一日之安。而能任贤擢材，洞观肆应。赋民首杜烦苛，治军慎持驭索。辅弼充位，悉出庙算。乡使假年御宇，安有后来之伏患哉？PG 572。卷第21，本纪第21。穆宗本纪一。穆宗继天开运受中居正保大定功圣智诚孝信敏恭宽毅皇帝，讳载淳，文宗长子，母孝钦显皇后那拉氏，咸丰6年3月23日，生于储秀宫。11年，就学，编修李鸿藻授读。7月，文宗不豫，壬寅，疾大渐，召御前大臣载垣、端华、景寿、肃顺，军机大臣穆荫、匡源、杜翰、焦祐瀛宣谕立为皇太子。命载垣、端华、景寿、肃顺、穆荫、匡源、杜翰、焦祐瀛赞襄政务。癸卯，文宗崩，召陈孚恩、文煜赴行在。甲辰，尊皇后及圣母并为皇太后。谕军机处于各折片后署赞襄政务王大臣。乙巳，免惇亲王、恭亲王、醇郡王、钟郡王、孚郡王寻常召对及宴赉叩拜。停各省贡献方物。丙午，展顺天文乡试于9月举行，恩科武会试于10月，顺天武乡试于11月。授骆秉章四川总督，督办军务。召云贵总督刘源灏来京，以福济代之。以崇实为成都将军，旋命协办四川军务。湖北官军复武昌、咸宁、通城等县及江西义宁州。戊申，以景纹为驻藏办事大臣。己酉，允恭亲王赴行在叩谒梓宫。庚戌，薛焕请招商试运淮盐济饷。议行。辛亥，粤匪陷吉安。广西官军复宾州。癸丑，加上宣宗帝后尊谥。甲寅，粤匪陷靖安、武宁、义宁各州县。乙卯，定年号祺祥。pg573。8月丁巳朔，日月合璧，五星联珠。粤匪陷严州，旋复之。戊午，官军复新昌、奉新、瑞州、上高。己未，命景廉赴叶尔羌查办英蕴敛钱擅杀事。允曾国藩请，以上海现舶轮船驶往皖江，归其军练习。辛酉，湖北官军复德安。壬戌，江西官军复武宁、靖安。癸亥，颁大行皇帝遗诏。胜保军复濮州。丁卯，捻匪渡运河，谕胜保与僧格林沁等截剿，毋任北窜。戊辰，胡林翼以疾乞假，命李续宜暂署湖北巡抚。庚午，御史董元醇请皇太后权理朝政，简亲王一二人辅弼。载垣等拟旨驳饬。甲戌，曾国荃军复安庆。戊寅，广西官军复浔州。庚辰，四川番贼陷松潘。辛巳，论复安庆功，加官文、曾国藩太子少保，胡林翼太子太保，并予骑都尉世职，赏李续宜黄马褂，杨载福、多隆阿云骑尉世职。癸未，上大行皇帝尊谥曰协天翊运执中垂谟懋德振武圣孝渊恭谦仁宽敏显皇帝，庙号文宗。苗沛霖陷正阳、霍丘，围寿州。9月丙戌朔，上母后皇太后徽号曰慈安，圣母皇太后徽号曰慈禧。辛卯，杨载福军复池州。壬辰，捻匪窜汜水、巩县，官军击退之。召张亮基来京。金州地震。甲午，川军剿平会理回匪。丁酉，允乐斌等奏撒拉回匪降，撤回官军。庚子，川军复名山。壬寅，多隆阿、曾国荃等复桐城、宿松、蕲州、黄梅、广济。彭玉麟、成大吉等复黄州。湖北巡抚胡林翼卒，调李续宜为湖北巡抚，仍驻鄂、皖交界，督办军务。擢彭玉麟为安徽巡抚。癸卯，浙江官军复於潜、昌化。粤匪窜严州，张玉良等军溃。甲辰，英、法撤广州驻兵，英撤驻天津马队。乙巳，僧格林沁剿平青州等处窜捻，赏还御前大臣并黄缰。戊申，上奉大行皇帝梓宫返京师，免承德及宛平各府县田赋。己酉，苗沛霖反，命袁甲三会贾臻诸军讨之。甲寅，上奉母后皇太后、圣母皇太后还宫。乙卯，以擅改谕旨，力阻垂帘，解载垣、端 PG 574华、肃顺任，罢景寿、穆荫、匡源、杜翰、焦祐瀛军机。命恭亲王会同大学士、六部、九卿、翰、詹、科、道按律核奏。贾桢、周祖培、沈兆霖、赵光疏请政权操之自上，并议皇太后召见臣工礼节及办事章程。胜保疏请皇太后亲理大政，并简亲王辅政。命王大臣、大学士等定议以闻。召醇郡王奕枻来京。是日夺载垣、端华、肃顺爵职，逮问议罪。命睿亲王仁寿、醇郡王奕枻逮肃顺解京。诏文武各衙门自10月16日以后轮班值日。鲍超军复铅山。是月，免西宁碾伯被扰额赋。冬10月丙辰朔，命恭亲王奕为议政王，在军机处行走，大学士桂良、户部尚书沈兆霖、侍郎宝鋆、文祥并为军机大臣，鸿胪寺少卿曹毓瑛在军机大臣上学习行走。召盛京户部侍郎倭仁来京。丁巳，谕求言，申严门禁。戊午，大行皇帝梓宫至京，奉安于乾清宫。庚申，诏改祺祥为同治。辛酉，恭亲王等拟请载垣、端华、肃顺照大逆律凌迟。诏赐载垣、端华自尽，肃顺处斩，褫景寿、穆荫、匡源、杜翰、焦祐瀛职，穆荫遣戍军台。壬戌，褫陈孚恩、黄宗汉、刘崐、成琦、德克津泰、富绩职。谕不究既往，诸臣毋再请察办党援。申诫王公、内外文武大臣招权纳贿。甲子，上御太和殿即皇帝位，受朝。颁诏天下，以明年为同治元年，加恩中外，罪非常赦所不原者，咸赦除之。免惇亲王、恭亲王、醇郡王、钟郡王、孚郡王谕旨及奏疏称名。乙丑，懿旨以物力维艰，诫内务府，宫闱器用，力行节俭。赏还僧格林沁博多勒噶台亲王。命刑部核结五宇钞票案。通谕中外清理庶狱。丙寅，苗沛霖陷寿州。东南方有声如雷。谕热河未竟工程即时停止。丁卯，申诫各路统将粉饰迁延，纵寇殃民。补行咸丰10年恩科武会试。己巳，命总兵冯子材督办镇江军务。庚午，谕议政王等赞理庶务，毋避小嫌。壬申，谕统兵大臣实核功罪，信赏必罚。癸酉，粤匪陷严州、余杭。命曾国藩统辖Pg 575。苏、皖、赣、浙军务，节制巡抚、提督以下各官；瑞昌帮办浙江军务，太常寺少卿左宗棠赴浙江剿贼，调遣提、镇以下官。丙子，申谕郊配仍以三祖五宗为定，皇考祔庙称宗。起用予告大学士祁寯藻、翁心存、前太常寺卿李棠阶。籍陈孚恩家，下狱治罪。官军复无为及随州。丁丑，申诫廷臣遇事因循。谕官文、曾国藩等妥筹剿抚苗练。粤匪陷萧山、绍兴及江山、常山，趣左宗棠军速援。己卯，释贝子德勒克色楞于狱。辛巳，廷臣议上垂帘章程，懿旨依议。诏开恩科。初，乌拉停捕珠8年。至是，谕仍停办。壬午，陈孚恩戍新疆。命侍郎宝鋆、董恂在总理各国事务衙门办事。甲申，法兵去天津。11月乙酉朔，上奉慈安皇太后、慈禧皇太后御养心殿垂帘听政。丙戌，谕各省习教交涉，分别良莠，持平办理。丁亥，谕定户部五宇钞票侵款者罪。复熙麟等官。庚寅，命各军保荐将才。壬辰，山东教匪作乱，成禄等剿平之，匪首延秀轮伏诛。甲午，先是张亮基言云南副将何有保戕邓尔恒，疑徐之铭主使。至是，之铭饰奏军功，为有保请奖，谕福济查办，撤任严参。乙未，石达开窜绥宁。庚子，谕中外举人才，以曾国藩、胡林翼、骆秉章为法。辛丑，粤匪陷绍兴、诸暨，褫王履谦职逮问。壬寅，福济以畏葸取巧褫职。赏潘铎二品顶戴，署云贵总督。僧格林沁剿寿张等处会匪，大捷。癸卯，命彭玉麟帮办袁甲三军务。官军复来安。乙巳，给事中高延祜劾徐之铭贪淫荒谬，及滇省练党纵恣，谕潘铎查办。丁未，诏各省察举循良，并访学行该备之士。庚戌，以吴棠为江宁布政使，兼署漕运总督，督办江北粮台。癸丑，粤匪陷处州。12月甲寅朔，谕曾国藩通筹进剿机宜。乙卯，谕谭廷襄赴东昌筹河防。濮、范教匪平。丁巳，胜保奏收抚匪首刘占考、宋景诗。戊午，国瑞军复范县。粤匪陷宁波、镇海暨绍兴各属。Pg 577。己未，谕整顿盐务。辛酉，命左宗棠迅速援杭，张运兰归调遣，得专奏军事。壬戌，命江宁副都统魁玉帮办镇江军务。以毛鸿宾言，谕督抚及统兵大臣因地选将，毋专恃楚勇。袁甲三军复定远。允廓尔喀例贡改丁卯年呈进。乙丑，福建会匪陷福鼎，寻复之。河南捻匪窜枣阳。丁卯，曾国藩辞节制四省军务，不允。己巳，上孝德皇后尊谥曰孝德温惠诚顺慈庄恭天赞圣显皇后。兵部侍郎庆英有罪褫职，戍新疆。以青海札萨克贝勒纲僧却多布为左翼盟长。辛未，褫毓科职，擢沈葆桢为江西巡抚。命恭亲王、醇亲王督瑞麟、文祥等管理神机营。曾国藩奏派道员李鸿章统水陆军赴镇江规复苏、常，允之。定登莱青道驻烟台，监督东海关税务。壬申，降端华、载垣世爵为不入八分辅国公。甲戌，免安徽、江苏、浙江被贼来年额赋。乙亥，允江忠义终制，田兴恕兼署贵州巡抚，旋以韩超署任。命张亮基督办云南军务，徐之铭免云南巡抚，以亮基署之。丁丑，多隆阿军进攻庐州。石达开窜沅江、黔阳，偪川境，谕骆秉章、田兴恕合击之。两淮粤匪陷杭州，瑞昌、王有龄死之。褫闽浙总督庆端职，留任。以左宗棠为浙江巡抚。彭玉麟辞巡抚，请专办贼，许之，以为水师提督。调李续宜为安徽巡抚，严树森为湖北巡抚，以郑元善为河南巡抚。戊寅，祁寯藻以大学士衔为礼部尚书。改彭玉麟以兵部侍郎候补。庚辰，捻匪围颍州。胜保论劾严树森，谕令反躬自责，保全名节，副皇考委任之意。以薛焕言，谕总理各国事务衙门与英、法筹商借兵剿贼。壬午，追封皇弟二阿哥为悯郡王。趣左宗棠进取浙江。命胜保率部赴颍州。癸未，僧格林沁击窜匪于曹州河南岸，殄之。同治元年壬戌春正月甲申朔，慈安皇太后、慈禧皇太后御慈宁宫，上率王大臣行礼。御乾清宫受贺。自是每岁皆如之。命麟魁、曾国藩协办大学士。乙酉，诏酌撤亩捐、厘捐，拊循PG 578。从征将士家室，抚慰伤亡兵勇子孙。以江西肃清，赏鲍超黄马褂。李世忠复六合，赏亦如之。丙戌，谕曾国藩、左宗棠保衢州，进解徽州围。命曾国藩选将保上海。调蒋益澧部赴左宗棠军。庚寅，胜保移军颍州，命副都统遮克敦布、道员王榕吉接办防务。辛卯，川军复丹棱，匪首蓝朝鼎伏诛。官军复平越。壬辰，李世忠军复天长。癸巳，粤匪李秀成陷奉贤、南汇、川沙。命都兴阿以艇师扼吴淞口。丙申，乐斌以纵匪殃民，解任讯办。命麟魁署陕甘总督，与沈兆霖剿抚撒回。粤匪窜偪上海。薛焕言英、法各员协同防剿。上嘉之。丁酉，初，绵性请改征回赋，景廉赴阿克苏勘办之。及是，景廉覆劾绵性，坐褫职，寻戍吉林。回子郡王爱玛特解回库车管束。申诫回疆各大臣勿再摊征。命英蕴察禁私典阿克苏各城回地。戊戌，粤匪犯镇江，冯子材军击退之。捻匪窜沭阳。谕僧格林沁南北兼顾。官军复莘县。己亥，麟魁卒。李世忠军克江浦、浦口。撤庆端任，命耆龄赴闽接办援浙军务。庚子，擢鲍超为浙江提督，冯子材为广西提督。癸卯，命乔松年督办沿江团练。丙午，前安徽巡抚翁同书以失寿州、定远，褫职逮问，寻论斩。丁未，加铸阿克苏钱。戊申，文煜等上北塘防守事务，允行。英、法留兵驻大沽炮台。云南官军复丽江，回匪窜昆明。庚戌，粤匪窜松江，官军合外兵迎剿，大败之。洋将美人华尔愿隶中国籍，赏四品顶戴、花翎。壬子，命张亮基募军赴滇。癸丑，谕遮克敦布等会剿河套捻匪。2月甲寅朔，官军复来凤。乙卯，懿旨皇帝在弘德殿入学读书，祁寯藻、翁心存授读。丙辰，擢曾国荃江苏布政使，并令办理军务，毋庸回避。丁巳，粤匪陷黄岩。官军解镇江、徽州围。辛酉，西宁办事大臣多慧、提督成瑞以饰言撒匪投诚，并褫职议罪，寻论斩。乐斌以庇护褫职，戍新疆。壬戌，命都 Pg 579 兴阿遣兵驻天长、六合，李世忠移军江浦、浦口，和衷共济。粤匪陷安义，旋复之。癸亥，捻匪围杞县。甲子，以倭仁所进古帝王事迹及古今臣工奏议，陈弘德殿讲肄。乙丑，僧格林沁军击捻匪大捷，贼由杞县窜通许，追剿之。戊辰，石达开窜酆都。允田兴恕请解钦差大臣，率部赴川，归骆秉章节制。命韩超筹贵州防剿事。己巳，薛焕言会英、法军剿高桥贼垒，克之。美人白齐文愿入华籍，赏四品顶戴、花翎。壬申，金陵粤匪渡江扰江浦等处，谕曾国藩、都兴阿抽调师船截击之。癸酉，多隆阿军进攻庐州。丙子，以上海洙泾陷，褫提督曾秉忠职。上海官军会英、法军剿除萧塘贼垒。命崇厚、成明督办天津海防。丁丑，复郑亲王、怡亲王世爵。谕李续宜安辑皖北流亡。是月，免汀州等处被扰额赋。3月癸未朔，捻匪窜太和。甲申，允英、法派师船往长江，协同防剿。丙戌，粤匪窜上海，薛焕军击败之。戊子，贼陷青田。允郑元善请，以丁忧布政使张曜专办剿匪。庚寅，自正月以来不雨，诏修省，求直言。左宗棠复遂安。宋景诗降众叛于兰仪。壬辰，粤匪犯庐、和及江浦。甲午，胜保军进援颍州，大捷。丙申，郑元善言招回宋景诗，令戴罪图效，允之。戊戌，命李续宜、郑元善帮办胜保军务。辛丑，前府尹蒋琦龄应诏陈崇正学，疏通正途，限制津贴、抽厘，筹军实等12策。议行，惟停养廉、查陋规，以妨政体不许。诏各省举孝廉方正，务求真儒。癸卯，命沈兆霖督军赴西宁剿撒匪。乙巳，万寿节，停受贺。丙午，趣曾国藩分军援湖州。丁未，汇纂帝王政治及前史垂帘事迹书成，名治平宝鉴。己酉，命副都御史晏端书赴广东督办厘金，吴棠督办江北团练。命薛焕以头品顶戴充通商大臣，以李鸿章署江苏巡抚。京口副都统海全剿贼失利，死之。壬子，免回疆新旧应进贡物。是月，上躬诣大高殿祈雨者三。Pg 580。4月甲寅，谕统兵大臣慎重饷糈，汰除浮费。景其浚上历代君鉴，上嘉纳之。乙卯，允骆秉章奏留田兴恕仍办贵州军务。丁巳，粤匪陷宜阳，寻复之。戊午，雨。鲍超军复青阳。曾国荃军复巢县、含山、和州。己未，普承尧戍军台。曾国藩等言苏绅请借英、法兵规复苏、常，断不可行。上韪其议，令李鸿章裁制华尔常胜军。粤匪李世贤窜江西，沈葆桢赴广信督办防剿。比利时请换约，谕薛焕妥酌筹办。庚申，上孝静成皇后尊谥曰孝静康慈懿昭端惠弼天抚圣成皇后。壬戌，命薛焕为全权大臣，办理比国通商事务。癸亥，贼陷汉中。乙丑，川军复青神，左宗棠解衢州、江山围。丙寅，捻首张洛行北窜，谕僧格林沁等筹防。以闽军失利，庆端讳报，切责之。戊辰，曾贞干复繁昌，鲍超复石埭、太平、泾县。上海军会英、法军平南翔贼垒，复嘉定。庚午，都兴阿击败扬州窜匪。官军复颍上。粤匪陷孝义、镇安。豫军复永宁。辛未，以叶尔羌阿奇木伯克郡王阿克拉伊都违例摊捐，擅杀回众，夺郡王，治英蕴罪。壬申，西安副都统乌兰都剿贼失利，谕官文、郑元善分兵赴陕。丙子，台湾会匪陷彰化。粤匪窜赴西安，趣官文、郑元善饬兵会剿。丁丑，上慈安皇太后、慈禧皇太后徽号，颁诏覃恩有差。戊寅，多隆阿军克庐州，匪首陈玉成遁至寿州境，苗沛霖诱擒之，命免沛霖罪。己卯，张运兰军复旌德。曾贞干军复南陵。撒回围攻巴燕戎格，沈兆霖援剿之。上海官军复青浦。庚辰，何桂清逮至京，命大学士会刑部审拟。是月，免安州等州县被水逋赋。5月壬午朔，官军复宁波、镇海。癸未，郑元善移军汝宁。粤匪陷陕西山阳，命多隆阿督办陕西军务。甲申，雨。命吴振棫趣山西协办防剿。乙酉，命明谊速赴塔城与俄会勘地界，徐宗干剿台湾匪。丙戌，赐徐郙等193人进士及第出身有差。丁亥，以诸暨农民包立身练勇杀贼，谕左宗棠酌用之。李，Pg 581，世忠军截剿江南援贼，大捷。己丑，广西官军复太平，刘长佑赴浔州督剿。粤匪陷渭南。壬辰，戍王履谦新疆。粤匪围温州、瑞安，谕庆端等进援，并令左宗棠兼顾。粤匪犯潼关，谕沈兆霖檄马德昭援陕。乙未，彭玉麟、曾国荃各军复太平暨芜湖城、金柱关、东梁山各隘，赏李成谋黄马褂。官军会英、法军克南桥、柘林、奉贤各城。南桥攻克时，法提督卜罗德阵没，上嘉悼之，赐祭，赏其家属珍物。丙申，粤匪窜陕州。以铜仁、石阡苗、教各匪猖獗，谕毛鸿宾、韩超会剿。戊戌，命侍郎恒祺会崇厚办理葡国通商事务。时英国拟调印度兵助剿，谕曾国藩等迅克金陵、苏、常，以杜觊觎。己亥，粤匪陷兴义，官军复霍丘。庚子，前太常寺少卿李棠阶疏请于师傅匡弼之余，预杜左右近习之渐，并讲御批通鉴辑览及大学衍义，优诏答之。辛丑，官军复台州府仙居、黄岩等六县。贼目吴建瀛等以南汇降。官军复川沙。贼陷嘉定。免直隶积欠旗租。壬寅，官军进攻雨花台。甲辰，允曾国藩议，仍以安庆为省治，设长江水师提督，驻芜湖。命恒祺为办理葡国通商全权大臣。总理各国事务衙门言法使照会，田兴恕虐害教民，命骆秉章、劳崇光查办。乙巳，陈玉成解京师，诏于中途磔之。汝州练目李瞻谋叛，官军剿灭之。丙午，李世忠军渡江克龙潭等处贼垒，进攻九洑洲，谕曾国藩节制。谕明谊按条约地图与俄剖析界务，锡霖襄办北路分界事宜。丁未，官军复陕西山阳。戊申，踞山阳贼窜郧西。戍英蕴盛京。川匪陷太平，窜扰陕西定远。张芾抚叛回于临潼县，被执，死之。辛亥，彭玉麟、曾国荃等军克秣陵关诸隘，进赴金陵。粤匪陷湖州，在籍福建粮道赵景贤死之。6月壬子朔，耆龄以援浙逗留，褫职，仍留任。乙卯，谕李续宜调度淮北剿捻事，并约束苗沛霖。丙辰，僧格林沁等军克金楼贼垒。戊午，命六部、九卿再议何桂清罪。庚申，川匪 pg581，陷西乡。官军复定远。李鸿章督程学启等军剿粤匪，大败之。西安、同州汉回械斗，烧杀渭北村镇，谕分别剿抚，但辨曲直，不论汉回。壬戌，川军复太平。癸亥，粤匪陷郧西。甲子，何桂清谕斩。乙丑，直隶蝗。丙寅，粤匪由伊、洛南窜，命胜保督剿之。陕回扑西安及同州，趣雷正绾入关。戊辰，申诫统兵大臣欺饰滥保，督抚严禁州县藉灾请缓，仍复私征。庚午，贼匪陷天柱。癸酉，大学士桂良卒，赠太傅。颁廓尔喀王奖励敕书。甲戌，诏难民陷贼来归者，概予免罪。申严失守城池律。定比利时通商条约。常清等言俄人称哈萨克汗阿勒坦沙拉已属俄。谕查实酌办，令各台吉别举袭汗爵者。乙亥，严谕文煜等缉直隶马贼。谕谭廷襄赴兖、沂督剿各匪及窜捻。丙子，官军复青田。丁丑，允僧格林沁请，收抚苗沛霖。己卯，石达开窜綦江，官军大败之，遂窜珙、高等县。庚辰，趣多隆阿援西安剿回匪，毋为浮议所误，仍解散被胁良回。是月，免直隶、河南逋欠及杂粮。秋7月壬午朔。甲申，安集延匪倭里罕入喀什噶尔卡滋扰，官军剿败之。浩罕乱，伯克迈里被杀。丁亥，命景纹调达木蒙古兵及霍尔等族番兵赴藏。己丑，以陕回惨杀汉民，促多隆阿等入关。寻谕责其迁延，令胜保分军援陕。袁甲三以病免，命李续宜为钦差大臣，督办军务。庚寅，李鸿章军克金山卫。辛卯，甘肃撒回降。安集延贼遁出卡。俄人称哈萨克、布鲁特为其国地，命常清察核，总理各国事务衙门剖理，明绪会明谊勘西界事宜。壬辰，命倭仁协办大学士。甲午，川匪陷洋县。戊戌，川军复长宁。命爱仁、王茂荫密察陕西吏治。擢知州秦聚奎大顺广道，会遮克敦布办直、东防务。己亥，以纵兵劫掠，褫总兵田在田职。庚子，沈兆霖督剿撒回，还至平番，山水暴发，卒。粤匪窜南阳，命胜保入陕督办军务，节制各军。命熙 PG 582 麟为陕甘总督。允冯子材请，简汰镇江军。癸卯，毛鸿宾剿黔匪连捷。谕韩超规复失地，刘长佑解散瑶人，毛鸿宾会剿黔、桂各匪。甲辰，闽军复宣平、松阳、瑞安。以庆端为福州将军，耆龄为闽浙总督。乙巳，李续宜母丧，诏夺情署安徽巡抚。丙午，彗星见西北方。中、葡商约成。命僧格林沁统豫、鲁军务，节制督抚以下，与李续宜商办安徽剿匪事宜。总理各国事务衙门请设同文馆，习外国语言文字，允之。丁未，鲍超军复宁国。官军复景宁、云和。鄂军复郧西。谕刑部清理庶狱。初，广东恩平、阳春、新兴等县土客互斗，9年未解。至是，谕劳崇光谕止之，豫筹善后。戊申，以星变诏求直言。庚戌，林福祥、米兴朝以失守逃避处斩。谕都兴阿实核沿江厘税。云南回匪陷永昌、龙陵、腾越。是月，免江西义宁等州县逋赋芦课。8月辛亥朔，以台州民团克复郡县，诏蠲同治元、2年钱粮。壬子，李鸿章军克青浦。申谕督抚痛除捐输、抽厘、逼勒诸弊。癸丑，准京官俸减成搭放现金。甲寅，回匪围咸阳等城，谕胜保入潼关督剿。乙卯，褫哷征呼图克图名号及黄缰。以藏事敉平，停调番兵及川饷。诏顺直捕蝗。己未，徐之铭请阻张亮基带兵入滇，谕责其为回人挟制，不允。辛酉，谕严防陕匪句结甘回。壬戌，谕胜保分兵赴山西，英桂筹晋省防务。癸亥，谕胜保剿渭北，多隆阿剿渭南回匪，兼顾镇平。甲子，资遣林自清练众回滇。乙丑，陕回围朝邑。特普钦等言呼兰垦民日众，请设理事同知等职，议行。命傅振邦襄办谭廷襄军务。丙寅，谕各省清查流品。丁卯，李续宜给假治丧，以唐训方暂代。命福济会景纹办理藏事。命僧格林沁节制淮北军，剿抚苗、捻。辛未，陕回西窜同州，朝邑路通。逆酋洪容海诣鲍超军降，率所部克广德。壬申，北新泾围解，沪防肃清。癸酉，甘回窜凤翔。粤、捻合犯淅川，陷竹溪、竹山。甲戌，允王大臣请，停 PG583送奉移山陵，命议近支亲王恭代典礼。镇江设关征洋税。丙子，谕胜保檄马德昭军驻长武一带，防回匪窜甘。擢雷正绾陕西提督。丁丑，台湾军解嘉义围。官军复处州及缙云。命总兵黄开榜接统田在田军。戊寅，允直隶增募马勇缉马贼。官军复青溪。命耆龄专办援浙军务。己卯，山东军剿捻匪大捷。胜保奏败回匪于斜口，西安解围，匪窜渭北。谕以自便责之。命雷正绾襄办胜保军务。复浙江余姚、广西阳朔。以粤匪窜阌乡，促郑元善军赴河、洛。闰8月辛巳朔，庆端军复缙云。甲申，多隆阿军克荆紫关。乙酉，鄂军复竹山、竹溪。黔军复天柱、邛水。粤匪窜老河口。回匪围泾阳，饬雷正绾军进剿。西安解严。丁亥，法库门回民互斗，玉明等解散之。趣文煜、谭廷襄捕直、东界马贼。戊子，回匪复攻西安。滇匪由川窜砖坪。粤匪由阌乡窜永宁。允河南收长芦盐厘济饷。己丑，洪容海降众复叛，踞广德。辛卯，多隆阿军剿捻匪大捷，解商南围。调驻南苑吉、黑马队赴山西。壬辰，谕韩超与提督江忠义商办贵州军务，堵截林自清拥众入黔。命李棠阶为军机大臣。以德勒克多尔济等增兵巡河防。甲午，谕各省裁革州县浮费。命京控案件专责按察使讯鞫。乙未，诏荐举人才。命薛焕、李鸿章办理普国换约事宜。饬各省迅解京饷。丙申，命倭仁为大学士。谕多隆阿扼守武关。戊戌，多隆阿剿亳、颍西窜捻匪大捷，赏黄马褂。粤匪复陷慈溪，官军合英、法军复之，华尔殁于阵。庚子，谕劳崇光等筹济京仓米谷，江苏等省新漕征收本色解京。张亮基劾徐之铭、岑毓英跋扈。允法将勒伯勒东留防宁波。谕潘铎安抚云南汉、回。辛丑，允袁甲三回籍，命唐训方赴临淮接办军务，马新贻暂统甲三军。曾国藩请简大臣会办军务，上不许，仍慰勉之，并传旨存问疾疫将士。谕景纶等严缉吉林教匪。壬寅，命富明阿驰赴扬州襄 PG584 办都兴阿军务。癸卯，胜保请抚三原等处回匪，不许。甲辰，以刘长佑为两广总督。允田兴恕暂留贵州剿匪。乙巳，石达开窜綦江等处，官军剿击败之。回匪窜邠州、宝鸡等处。丙午，河南捻匪李如英降。戊申，石达开窜仁怀。己酉，命官文为文华殿大学士，倭仁为文渊阁大学士。9月辛亥，孝静成皇后升祔太庙，颁诏覃恩有差。豫捻窜内乡、新野。壬子，御史刘庆请以招流亡、垦地亩课州县治绩，从之。甲寅，允沈葆桢请，挑练额兵，酌筹津贴。乙卯，以文宗奉移山陵，蠲经过州县额赋。谕文煜选良有司筹办畿辅水利。丙辰，直隶妖人王守青等编造逆书，事发伏诛。丁巳，谕郑元善、毛昶熙夹剿西南两路捻匪。曾国藩言驭苗沛霖，宜赦其罪而不资其力，韪之。戊午，广东土匪黄金笼、李植槐等倡乱，官军讨平之。趣多隆阿督所部入陕，其窜随、枣之匪，令穆图善军剿之。己未，胜保请调苗沛霖入陕助剿，不许。川匪窜宁陕，官军败之于子午谷。庚申，石达开窜桐梓。癸亥，以闽、粤、鲁省玩视军饷，予疆臣严议，并严定欠解京饷处分。甲子，粤酋李秀成大举援金陵。陈得才陷应城、孝感，官军复之。安徽军克湖沟贼巢。丙寅，僧格林沁军克亳州捻巢。陕回围凤翔。庚午，冯子材克汤冈贼巢。灵州回乱。趣李续宜赴军。壬申，回众扑同、朝，谕胜保亲往督剿，雷正绾督剿咸阳以北。癸酉，浙军复寿昌。甲戌，以勒索回商，褫库伦大臣色克通额职，戍新疆。革库伦茶票陋规。李鸿章军合英、法军复嘉定。允荷兰立约通商。乙亥，鄂军复京山。粤匪窜黄陂、黄安。谕曾国藩等选武弁在上海、宁波习外国兵法，令闽、粤等省仿行。丙子，豫军克龙井贼巢。召苏廷魁、曾望颜、刘熙载、黄彭年、朱琦等来京，仍命各省举行团练。丁丑，诏畿辅行坚壁清野法。谕曾国藩等豫选将弁演习外国船炮。己卯，享太庙。PG585 冬10月庚辰朔，川军克龙场，匪首李永和等伏诛，赏提督胡中和黄马褂。辛巳，粤匪大股围南翔等处沪军。胜保赴潼关剿匪。癸未，湖南援军会复修仁。命劳崇光赴黔查办田兴恕杀教民案，以张凯嵩接办广西军务。丙戌，文宗显皇帝、孝德显皇后升祔奉先殿，上亲诣行礼。戊子，命瑞常协办大学士。己丑，命曹毓瑛为军机大臣。庚寅，豫军剿捻胜之，解临颍围。趣胜保赴同、朝剿匪。胜保仍请调苗沛霖赴陕，谕严斥之。官军复奉化。徐之铭言招抚兴义回匪，谕称其为滇回所制，令潘铎截回委员，毋俾之铭预黔事。辛卯，延安回匪作乱，英桂办河曲、保德团防。命李鸿章选将统常胜军，实授江苏巡抚。甘回窜逼花马池。癸巳，黔军剿败石达开，遵义围解。石达开窜仁怀。乙未，谕奉天严缉盗匪。裁故洋将华尔所部兵勇。准俄兵船在上海助剿，毋入江。定嗣后外人领兵毋易服色例。德楞额军溃于山东，诏褫职查办。丙申，宁夏军剿回失利，陕回窜清水。戊戌，命僧格林沁剿山东幅匪。己亥，江南军击退金柱关贼。庚子，谭廷襄罢。命丁忧按察使阎敬铭署山东巡抚，办理军务。癸卯，命穆腾阿襄办胜保军务。乙巳，谕刑部：“今年例停句决，何桂清统兵失律，仅予斩候，已属法外之仁。兹已届期，若因停句再缓，久稽显戮，何以谢死事者暨亿万生灵，著即处决。自后如遇停句之年，情罪重大之犯，仍特奏闻取旨。”初，徐之铭委回人马联升署安义镇，回匪因踞普安城。至是事闻，谕之铭撤回马联升，迅查酿变情形具奏。11月己酉朔，日有食之。以沈宏富署贵州提督，接办田兴恕军务。庚戌，擢长沙知府丁宝桢署山东按察使。壬子，郑元善以废弛降道员，命张之万署河南巡抚。谕毛昶熙裁所部兵勇。台湾会匪陷斗六门。甲寅，褫黄彬职，撤其帮办，命吴全美接统水师，归曾国藩、都兴阿节制。丙辰，翁心存卒，赠PG 586太保。曾国荃军剿金陵援贼大捷，赏国荃及萧孚泗黄马褂。戊午，官军合英、法军复上虞、嵊、新昌。己未，彭蕴章卒。庚申，金陵粤匪窜扰高资，冯子材军击退之。壬戌，胜保坐骄恣欺罔，褫职逮问。谕直隶举行保甲。谕瑞麟严缉热河匪徒。癸亥，秦聚奎剿匪冠县没于阵。九洑洲贼复陷和州、含山、巢县。乙丑，宣示胜保罪状，籍其赀，赏所部兵勇。授多隆阿钦差大臣，接统胜保所部各军。丙寅，川匪陷佛坪，官军复之。川匪复陷略阳。己巳，粤匪窜陷祁门。平罗回匪乱。辛未，阎敬铭请终制，不允。乙亥，山东降众叛，陷濮州。命张亮基以总督衔署贵州巡抚，兼署提督，撤署巡抚韩超、署提督田兴恕任，候查办。丙子，石达开陷筠连。川匪陷两当，旋复之。丁丑，法使以教士被戕，责田兴恕抵偿，不许。12月戊寅朔，谕江、浙等处被贼胁从，诚心归顺者，无论从贼久暂，均许投诚。谕曾国藩、唐训方分军驻正阳关、寿州。庚辰，白齐文有罪，褫顶戴，逮治之。辛巳，多隆阿破回匪于同州。壬午，命荆州副都统萨萨布赴直、鲁剿贼。癸未，江南军复绩溪、祁门。鲍超丁母忧，命改为署职，仍留营。官军复濮州。乙酉，左宗棠军复严州。丙戌，命雷正绾帮办多隆阿军务，将军穆腾阿会瑛棨办理省城防守事宜。丁亥，谕左宗棠等保举湘籍人才。广西匪陷西宁。戊子，回匪陷泾阳。宋景诗叛于山西。调阿拉善、鄂尔多斯蒙部兵助剿宁夏平罗回匪。申谕举孝廉方正。粤匪窜平利。河州回匪肆扰，恩麟剿之。允普鲁士换约。滇匪陷景东。改令席宝田军援江西。谕江忠义节制援桂各军。山东窜匪扰冀州、枣强，谕文煜等合剿。甲午，广东举人桂文灿进经学丛书，诏嘉勉。丙申，官军复新宁，复霍丘。石达开再陷高县，旋复之。丁酉，命侍郎崇厚帮办直隶防剿。召刘长佑来京，命晏端书、昆寿商办广东军务。戊戌，粤 Pg 587 匪由郧阳窜兴安，谕多隆阿等会剿。庚子，贼目骆国忠等以常熟、昭文降。壬寅，谕穆腾阿、瑛棨办理西安防剿，多隆阿兼顾省防。甘匪窜陷陇州，知州邵辅死之。癸卯，召薛焕来京，以李鸿章暂署通商大臣。甲辰，贼匪窜永年、邯郸等处，以迁延贻误褫文煜、遮克敦布职，并遣戍。以刘长佑为直隶总督，晏端书署两广总督。谕提督宝山接办直、东交界事务。乙巳，祫祭太庙。丙午，粤匪复窜宁陕。丁未，粤匪围兴安，分窜汉中。是月，免四川荣昌等县、福建瓯宁等县被扰额赋，江南湖滩积欠地租。是岁，朝鲜、琉球入贡。2年癸亥春正月戊申朔，免朝贺。授张之万河南巡抚。辛亥，予绍兴伤亡洋将勒伯勒东优恤。甲寅，诏曾国藩、都兴阿等举堪胜水师总兵者。匪陷武邑，官军旋复之。广西军复莲塘。戊午，粤匪陷兴安府镇两城。陕西回匪窜鄠县，从瑛棨请，留马德昭办省防。丙寅，鲍超等军复青阳。戊辰，命李桓赴陕接办汉南军务。庚午，瞻对酋纠德尔格忒土司扰巴塘、理塘。辛未，畿南窜匪平。甲戌，以凤翔困守半年，诏责瑛棨贻误，趣雷正绾驰救解围。2月丁丑朔，左宗棠军复金华、汤溪、龙游、兰溪。戊寅，以李弘张延、豫两湖用曹折购米运金，免其税。庚辰，李秀成等渡江北犯，官军即败之。川军剿石达开，破之。贵州回匪陷。安南、兴义。辛巳，吉林军败潮阳刘匪于新凯湖，遇吴令窜入。俄解。多隆阿角回匪大捷，克羌白镇等贼巢。壬午，陕西团勇。复兴安。越匪窜汉阴、紫阳。李世忠请敕执熟圣保罪，不许。 越匪窜陷包城，旋复之。癸未，赴永康、武义。乙酉，谭廷香赴东昌剿匪。丁亥，左宗棠移军兰溪、东阳、义乌、蒲江拒贼。 军顿。己丑，森格林庆军克制合集贼巢，免首张洛行伏诛。的。P G五百八十八。指嘉奖，仍以亲王世袭罔替。免盟，博等署前曹二年。庚寅。宁夏平罗回匪投诚。辛卯，以庆云为宁夏将军。癸巳，击南匪。张锡珠窜大名，以崇厚师击切则之，去刘长右复直隶。冯子材。败贼于镇江。乙未，左宗棠军赴绍兴、桐庐。丙申，孟庆等剿。 半詹对逆匪。黄国瑞军克郯城陷长城匪巢，以追贼迟延、尺崇。后值刘任。东匪窜曲周、萍乡。庚子，遇恩林等甘肃回匪。 吴清义府。壬寅，允平瑞请肯乌鲁木齐等处咸荒马场、牲科。季饷，以屯田之地分给屯兵。癸卯，越匪陷江浦。广东匪据。 信宜、昆授剿之。甲辰，浙东肃清捐新赴各府州县前曹二年。乙巳，去延靖民赴东昌办理军务。回匪马化龙纠党围灵州、选。复固原投诚。石达开由滇窜叙永。丙午，赵江陈胜选牧令、保。复清瑶、删除繁科，与民更始。是月，免清神兵扰二年不复。三月戊申，申进河南豫州钱粮。辛亥，命崇厚回三口通商。大臣任。壬子，命刘长右节制直隶诸军。御史沈葆桢办交涉当值。平，吴令申明申信。癸丑，御曾国藩统筹江北军务。乙卯，陕南越匪献子阳、选父支。云南以西逆匪范昆明、潘铎死之。乙甲，洪召为云南巡抚。丙辰，李鸿章军克福山口，命殷江歌登越，戍常胜军。丁巳，捻匪献麻城、兀武、富武昌省援，赤楚、豫、合军攻剿。己未，捐浙江西安钱粮二年。庚申，丹国遣使拉斯、纳福义立商约。阳江达尔地伏阵亡，忧绪，回匪为平凉。乙干，肃剿贼迁延，敕署提督定安直、逮问。甲子，麒麟迁福州将军。乙左宗棠为闽浙总督，节制两省军务。乙曾国权为浙江巡抚。任统兵归金陵，宗棠兼署之。停福建本年例贡。乙丑，命王大臣覆核胜保情罪。宁国粤匪窜东流、建德。予秦儒毛亨、明儒吕柟从祀文庙。丙寅，蒙城捻首贾文彬伏诛。陕南粤匪陷沔县。贵州总兵罗孝连军复定番、长寨、独山、荔波。丁卯，曾国藩以失守江浦等城镌级，褫李世忠帮办。实授吴棠漕运总督，PG 589，仍节制江北军务。谕抚循江北难民。己巳，万寿节，停受贺。庚午，苗沛霖复叛。官文等截剿蕲州窜贼。癸酉，褫徐之铭职，逮问。予潘铎世职。以雨泽稀少，诏清理庶狱。甲戌，命福济、景纹查办西藏启衅事。乙亥，李鸿章军复太仓。隆德回匪乱。黄国瑞军平沂州棍匪。丙子，诏察恤陕、甘殉难被害良善回众，寻诏云南亦如之。是月，上连诣大高殿祈雨。夏4月戊寅，御史吴台寿以疏奏袒胜保，褫职。苗沛霖陷怀远。山东匪刘德培踞淄川。己卯，官军剿畿南匪，张锡珠等窜高唐，寻伏诛。庚辰，粤、捻各匪窜扰庐江、桐、舒及黄州，谕曾国藩驻守安庆，勿撤金陵之围。壬午，多隆阿军克孝义匪巢。饬刘蓉统军援陕。免浙江被陷各地额粮。甲申，苗沛霖围寿州、六安，趣僧格林沁讨之。粤匪踞太平、石埭，左宗棠、沈葆桢会防。多隆阿军克仓头匪巢，陕东肃清。苗沛霖陷颍上，犯蒙城。命刘长佑督办直、鲁、豫交界剿匪事务。乙酉，刘典军复黟县。命侍郎薛焕在总理各国事务衙门办事。戊子，允英桂回驻太原。庚寅，刘长佑言匪首杨明岭等投诚。甘肃回匪陷盐茶，犯静宁，马德昭赴庆阳进剿。壬辰，赣军败贼祁门，逆酋胡鼎文伏诛。癸巳，李续宜请开署缺，允之。以唐训方为安徽巡抚。李鸿章遣程学启等军薄昆山。泾州军击回匪，胜之。甲午，礼部议定先贤、先儒祀典位次，颁行各省。乙未，开垦直隶新城一带稻田。阎敬铭赴淄川督剿。捻匪回窜河南，总兵余际昌等死之，命张曜接统其军。丁酉，以皖匪纷窜江、鄂，安庆可虞，诏曾国藩搘拄艰难，倍加谨慎。左宗棠军复黟县。以劳崇光为云贵总督。逮治田兴恕以谢法人。庚子，粤、捻各匪犯凤台、定远，官军击退之。辛丑，赐翁曾源等200人进士及第出身有差。停四川亩捐。癸卯，程学启等军复昆山、新阳。官军败贼酋李秀成于石涧埠。乙巳，回匪复犯西安，击退之。PG 590。是月，连祈雨。免太仓等州县额赋。5月戊申，苗沛霖围蒙城。己酉，鲍超军复巢县。庚戌，赏郎中李云麟京卿，节制汉南防兵及川省援兵。壬子，粤、捻合犯天长，官军击败之。甲寅，命江忠义统军援江西。丁巳，邹县教匪平，获匪首刘双印。粤匪陷古州。戊午，俄兵入科布多境，执台吉。壬戌，雨。癸亥，粤匪扰富阳，官军击退之，总兵熊建益等阵没。官军援平凉失利，趣多隆阿分军速援。乙丑，宁夏抚回再叛。鲍超军复克巢、和、含山。召晏端书来京，以毛鸿宾为两广总督，恽世临为湖南巡抚。予明臣方孝孺从祀文庙。戊辰，谕购置轮船归曾国藩、李鸿章节制。己巳，曾国藩为弟国荃辞浙江巡抚，上褒勉，不允所辞。西宁回句结撒匪攻丹噶尔。惠远回匪乱，官军捕诛之。定丹国通商条约。壬申，彭玉麟等军复江浦、浦口及九洑洲。乙亥，广西军复浔州。6月丙子朔，黔军复普安、安南。丁丑，命明谊赴塔城会明绪等办分界事。戊寅，诏曾国藩、左宗棠等议减江苏常、镇，浙江杭、嘉、湖属漕粮。庚辰，以复城池功，赏李朝斌等及宋国永等黄马褂。停陕西例贡。丁亥，川军剿贼于大渡河，获石达开，诛之。晋骆秉章太子太保衔，擢总兵唐友耕提督。辛卯，平罗回众复叛。瓦亭回匪围隆德，击退之。河决开州、考城、菏泽。甲午，苗沛霖陷寿州，知州毛维翼死之。乙未，陕军复宁羌。己亥，以俄人强占住牧，趣常清等定界，劝俄兵撤回，抚绥求内附之哈萨克、布鲁特。壬寅，官军复淄川，获刘德培等诛之。甲辰，宝庆土匪平。命四川布政使刘蓉督办汉南军务。是月，免福建顺昌等县属被扰额赋，江西义宁等州县属逋赋杂课。秋7月乙巳，苗沛霖偪临淮，唐训方击之。丙午，李鸿章军复吴江、震泽。豫军克张冈匪巢。瑛棨有罪，褫职。命刘蓉 PG 591。为陕西巡抚，张集馨署之。甲寅，命李鸿章暂兼南洋通商大臣。戊午，黔军复古州。辛酉，袁甲三卒于军。壬戌，赐胜保自尽。甲子，官军克沙窝等处匪巢。允江北漕米仍征折色。乙丑，命刘蓉并节制湖北援军。丁卯，官军击退狼山苗众，蒙城路通。命崇厚为全权大臣，办理荷兰通商条约。滇回陷平彝，岑毓英军复之。癸酉，命明谊等会同俄使办分界诸务。山东白莲池教匪平。文煜予释。捻匪逼开封。是月，免都匀等府州县属被扰新旧额赋，并凤凰等县滩地积欠租银。8月丙子，程学启等军大破贼于太湖、枫泾等处，进偪苏州。丁丑，陕西曹克忠军克复沈等处贼巢。戊寅，西宁、狄道、河州汉、回互斗。哈萨克句结俄兵扰伊犁。趣四川何胜必军援甘。庚辰，皖军克长淮卫。辛巳，以畏葸褫马德昭职。多隆阿军抵西安，渭南肃清。命陈国瑞帮办吴棠军务。丙戌，苏军克江阴。丁亥，戍瑛棨新疆。都兴阿遣军援临淮。己丑，以剿办台湾贼匪调度乖方，褫吴鸿源职，逮问。辛卯，李鸿章赴江阴督剿。谕陈国瑞援蒙城。调善庆部马队援临淮。熙麟遣军援平凉。乙未，允多隆阿请，以曹克忠补河州总兵，并令嗣后提镇缺勿擅请简。宋景诗窜开州。命张集馨会穆腾阿筹办西安防守。丁酉，黔军克桐梓贼巢。普安陷，旋复之。命刘蓉节制毛震寿、李云麟各军。调乌鲁木齐、阿克苏兵助伊犁军御俄。允哈萨克绰坦承袭汗爵。己亥，趣林文察渡台剿匪。庚子，回匪陷平凉。辛丑，阎敬铭移军东昌。定荷兰换约。刘长佑赴景州督剿。是月，免沁州等州县属逋赋。9月乙巳朔，命马德昭赴庆阳营。沈葆桢乞病，慰留给假。戊申，允李鸿章调知县丁日昌来沪督制火器。石泉知县陆堃联团剿贼，诏嘉之。庚戌，浙军克富阳。辛亥，粤军克广海寨城。癸丑，谕僧格林沁以炮队赴蒙城助剿。甲寅，粤匪陷城固。捻，Pg 592，首张总愚等由汝州南窜。乙卯，多隆阿军复高陵。丙辰，穆隆阿以覆奏失实褫职。调多隆阿为西安将军，以富明阿为荆州将军。辛酉，多隆阿军克苏家沟、渭城贼巢。甲子，粤匪陷会同、绥宁，旋复之。陕西兵团复沔县。乙丑，李秀成援无锡，程学启等击退之。己巳，僧格林沁剿宋景诗股匪悉平，景诗遁。以援陕川军败，褫提督萧庆高职留营。以汉中失事，褫布政使毛震寿职。谕刘长佑、阎敬铭办直、鲁善后。庚午，御史马元瑞条陈薄赋税、慎讼狱、善拊循、勤晓谕四事，如所请行。是月，免直隶沧州等州县、山东海丰等场未完灶课。冬10月乙亥，阎敬铭请终制，不许。官军获直、东股匪朱登峰等，悉诛之。丙子，捻首张总愚由鲁山、南召南窜。己卯，陶茂林军解凤翔围，实授茂林甘肃提督。命丁忧总兵成禄留营。撤退李泰国，以赫德办理总税务司。辛巳，粤匪窜龙胜，总兵胡元昌死之。甲申，谕骆秉章分军剿瞻对，疏通藏路。谕阻法教士入藏传教。丁亥，朝阳余匪窜扰昌图。诏臣工力求节俭。趣贾洪诏赴昭通。以捐备马匹赏扎萨克台吉明珠尔多尔济贝子衔。戊子，李云麟军失利，粤匪陷陕西山阳。张总愚窜邓州。赖、曹诸酋窜凤县、两当。庚寅，左宗棠军击败杭州、余杭踞贼。壬辰，蓝逆陷盩厔。癸巳，上释服逾期，祁寯藻、倭仁、李鸿藻请黜浮靡以固圣德。懿旨：屏斥玩好游观兴作诸务，祁寯藻等其各朝夕纳诲，养成令德，以端治本而懋躬行。逆酋古隆贤就抚，收复石埭、太平、旌德。曾国荃等军复秣陵关。丙申，桂军复容县。丁酉，程学启等军攻克浒墅关。己亥，官军剿昌图匪失机，谕责玉明讳饰。辛丑，英桂迁福州将军，以沈桂芬署山西巡抚。癸卯，李秀成援苏州，李鹤章等军击败之。命富明阿帮办僧格林沁军务。是月，免广西永安等州县被扰新旧额赋。Pg 593。11月丙午，奉天匪窜吉林，玉明等会剿。皖军复怀远及蚌埠。丁未，僧格林沁督诸军攻剿苗沛霖，诛之。李鸿章督军复苏州，粤酋郜云官等降。加鸿章太子少保衔，程学启世职，并赏黄马褂。戊申，逆酋杨友清等以高淳、宁国、建平、溧水降。李云麟等复山阳。粤军复信宜。己酉，刘典等军复昌化。庚戌，蓝逆窜商南。癸丑，张总愚窜淅川。甲寅，僧格林沁军复下蔡、寿州。丙辰，李鸿章诛郜云官等，遣散降众。丁巳，李鹤章军克无锡、金匮。庚申，李续宜卒。邱县匪张本功等纠众抗粮，捕诛之。实授阎敬铭山东巡抚。汧阳回众降。壬戌，官军复颍上、正阳。癸亥，马化龙陷宁夏、灵州。论平苗逆功，复李世忠职。曾国荃军克淳化等隘，进驻孝陵。丙寅，官军克嘉善张泾汇。丁卯，逆回围宁夏满城。庚午，苏军复平湖。贼目以乍浦、嘉善降。是月，免山东泗水等州县灾扰钱粮，直隶武清等州县被灾额赋。赈吉林打牲乌拉灾。12月丁丑，提督江忠义卒于江西军次。庚辰，苏军克平望。辛巳，唐训方罢，以乔松年为安徽巡抚。戊子，以唐友耕为云南提督，令赴昭通。辛卯，谭廷襄言统筹黄河下游地势，请浚支渠以减涨水，培土埝以卫民田。谕刘长佑、阎敬铭会同筹办。癸巳，陕回、粤匪纷窜甘境。甲午，允苏、松、太漕粮减价折征。乙未，上御抚辰殿大幄，赐蒙古王公宴，赏赉有差。每岁皆如之。复彰化，台湾两路贼平。丙申，翁同书加恩遣戍。命左宗棠剔除浙东地丁积弊。饬陕、鄂、川会剿汉南逆匪。是月，免山东、陕西被扰州县新旧额赋，并孝义等县仓粮。是岁，朝鲜入贡。3年甲子春正月癸卯朔，上率王大臣庆贺两宫皇太后，礼成，御太和殿受朝。自是每岁皆如之。甲辰，李鸿章军击常州援贼于奔牛镇，大捷。丙午，凤翔回民乞抚，许之。商南匪窜 Pg594 郧西，调湖北石清吉军赴陕。援陕川军失利于青石关。庚戌，河南捻匪窜随州。癸丑，豫军剿张总愚于赵庄山口，失利。己未，官军复修文及册亨。庚申，调直、晋兵援宁夏。谕阿拉善旗禁蒙民与回匪勾结。甲子，李世贤窜绩溪。丙寅，命都兴阿赴绥远会办防务，富明阿赴扬州接办军务。己巳，浙军复海宁。彰化匪首戴万生伏诛。粤匪窜石泉、汉阴、宁陕。是月，免安州等处歉收逋赋。2月壬申朔，官军复汉中留坝。黔军复龙里。乙亥，粤匪窜广信、建昌。庚辰，宁夏回匪犯中卫等处，熙麟分兵援之。壬午，广东三山土匪平。癸未，粤匪陷镇安，旋复之。丁亥，多隆阿围盩厔久未下，切责之。停山东亩捐，从阎敬铭请也。戊子，桂军克苍梧等县。庚寅，曾国荃等军克钟山石垒，合围金陵。蒋益澧军复桐乡。粤匪赴闽境，张运兰军援之。壬辰，豫军克息县、光州贼寨。甲午，粤匪窜广丰、弋阳。庚子，陕南匪窜内乡。3月壬寅，程学启等军克嘉兴。赣军复金溪。江南军复溧阳。陕军克盩厔，多隆阿以伤赐假，穆图善暂督军务。雷正绾等军进剿逆回。川匪蓝二顺窜洵阳。丙午，僧格林沁统全军赴豫，进至许州。江南军复广德。嘉义匪首林赣晟伏诛。己酉，戈登攻金坛受创，命慰问。岑毓英等军克他郎、镇沅。庚戌，命多隆阿督办陕甘军务。壬子，蒋益澧各军克复杭州及余杭。加左宗棠太子少保衔，赏益澧黄马褂，寻予世职。甲寅，免杭、嘉新复各地钱粮2年。命穆图善帮办多隆阿军务，暂署钦差大臣。川军攻松潘匪，复叠溪营城。丁巳，滇军复景东、元谋及楚雄。癸亥，赣匪窜福建。乙丑，逆首蓝大顺伏诛。丙寅，浙军复武康、德清、石门。谕左宗棠收养杭州难民。己巳，提督程学启卒于军。庚午，张总愚窜镇平。甘肃回匪马三娃陷赤金 Pg595堡，官军剿平之。是月，免贵州各府州县被扰逋赋。夏4月辛未朔，日有食之。壬申，鲍超军复句容。丙子，命都兴阿赴定边接统讷钦所部各军，进剿宁灵踞匪。丁丑，李世贤等窜江西。鲍超军复金坛。捻、粤各匪合窜枣阳。陕南匪窜河南，陷荆子关。戊寅，湘军会复古州。辛巳，核减绍兴浮收钱粮，著为永例。甲申，李鸿章督军克常州。冯子材等军复丹阳。以故朝鲜王李世子熙袭爵，命侍郎皂保、副都统文谦往封。丙戌，以侍郎薛焕、通政使王拯互讦，均予降调，并申诫臣工。官文赴安陆督师，严树森办省城防守。庚寅，多隆阿卒于军。命都兴阿督办甘肃军务，雷正绾帮办之。辛卯，赣军解玉山围。癸巳，严树森以官文劾降，以吴昌寿为湖北巡抚，唐训方署之。命杨岳斌督办江西、皖南军务。辛卯，僧格林沁会楚军剿粤、捻于随州，大败之。丁酉，以江防下游肃清，裁汰师船，并弛封江之禁。戊戌，粤匪陷弋阳。陕南粤逆窜德安府，僧格林沁军追剿之。己亥，申诫统兵大臣奏报粉饰。是月，免武进、阳湖本年额赋。5月庚子朔，黔匪陷长寨、定番、广顺，旋复之。甲辰，粤匪窜天门、应城、德安、随州。乙巳，粤匪陷宁化，旋复之。熙麟病免，以杨岳斌为陕甘总督，都兴阿署之。丁未，允日斯巴尼亚立约通商，命薛焕、崇厚充全权大臣，妥为办理。谕李鸿章拨劲旅助攻金陵。己酉，李世贤犯抚州，官军击走之，复弋阳。赏戈登黄马褂、花翎，并提督章服，汰留常胜军，撤遣外国兵官。辛亥，官军复都江、上江等城。粤匪窜逼西安。癸丑，褫刘蓉、李云麟职，留任。命穆图善留西安会筹防剿。黔匪窜秀山。戊午，鲍超乞假葬亲，诏慰留。李世贤陷宜黄、崇仁，南昌戒严。庚申，回匪陷狄道，旋复之。壬戌，粤匪窜黄陂，官文移军孝感。癸亥，懿旨瑞常、宝鋆、载龄、单懋谦、PG596徐桐轮直进讲治平宝鉴。粤匪再陷建宁、宁化，旋复之。丁卯，雷正绾军复平凉。戊辰，谕疆吏不分畛域，会缉边匪。命李恒嵩、刘郇膏与丹使璧勒在上海换约。己巳，桂军克贵县贼巢，浔州肃清。6月壬申，申诫各部院大臣毋得仍前泄沓。癸酉，粤匪窜麻城、黄冈。丁丑，雨。苏军复长兴。黔军复普安。马如龙、岑毓英各军剿迤西回匪，复中甸、维西、思茅、威远及石膏井等贼巢。戊寅，库车汉、回乱，办事大臣文艺、回子郡王爱默特死之。安置哈萨克众于斋桑淖尔东南。戊子，赣军克贵溪贼垒。曾国荃军克金陵外城。辛卯，雨。回匪陷布古尔、库尔勒。谕撤讷钦等军。癸巳，浙军复孝丰。戊戌，官军克复江宁，洪秀全先自尽，其子福瑱遁，获贼酋洪仁达、李秀成，江南平。遣醇郡王诣文宗几筵代祭告。上诣两宫贺捷。论功，晋封曾国藩一等侯，曾国荃一等伯，加太子少保衔，提督李臣典一等子，赏黄马褂，萧孚泗一等男，均赏双眼花翎。按察使刘连捷等赏世职，升叙有差。命戮洪秀全尸，传首各省。论各路剿贼功，封僧格林沁子伯彦讷谟祜为贝勒，官文一等伯，李鸿章一等伯，骆秉章一等轻车都尉，均赏双眼花翎，加杨岳斌、彭玉麟太子少保，并鲍超均一等轻车都尉，都兴阿、富明阿、冯子材骑都尉，魁玉云骑尉。回逆陷喀喇沙尔，办事大臣依奇哩等均死之。是月，免福建建宁等县属被扰逋赋。秋7月庚子，以江南平论功，晋封议政王恭亲王子载澂贝勒，载濬不入八分辅国公，载滢不入八分镇国公，加军机大臣文祥太子太保衔，宝鋆、李棠阶太子少保衔，加恩宗亲及御前大臣、内务府大臣，余赉录有差。辛丑，以岁逢甲子，诏停句情实人犯。谕：“江南新复，民生凋敝，有司招徕抚恤之。其军务未靖诸省，统兵大臣、督抚等须激励将士，奋勉图效。”PG 597。俄兵入科布多卡伦，执委员及扎萨克。壬寅，禁宗室、觉罗潜住外城。甲辰，追论附苗沛霖罪，总兵博崇武等戍新疆，按察使张学醇戍军台。粤匪窜踞罗田。桂匪陷归顺。己酉，诏修明太祖陵。裁江北厘金，复两淮鹾务。庚戌，实授沈桂芬山西巡抚，以郑敦谨为河东河道总督。辛亥，丹国换约成。壬子，洪仁达、李秀成伏诛。汪海洋窜踞许湾。癸丑，洪福瑱入湖州。盐茶、固原回匪复叛，北窜宁灵，扰中卫、靖远，撒回句结陷循化，吐鲁番属托克逊汉、回亦变乱。甲寅，户部侍郎吴廷栋言金陵告捷，请益加敬惧，嘉纳之。丁巳，以广西道梗，止越南入贡。奇台汉、回作乱，古城、乌鲁木齐同时不靖。文光等军进援库车，失利，覆于乌沙塔克拉，死之。庚申，狄、河回匪结撒回扰河州。赣军复崇仁、东乡。辛酉，复金溪。壬戌，祁寯藻因病乞休，命仍以大学士衔直弘德殿。官军获昌图盗匪刘发好等诛之。癸亥，复郑亲王、怡亲王袭爵。录已故诸臣功，予胡林翼一等轻车都尉，李续宾二等轻车都尉，塔齐布、张国梁、江忠源、程学启三等轻车都尉，加赏江忠济、罗泽南、多隆阿、曾国华一云骑尉。赣军复宜黄。甲子，克许湾。乙丑，僧格林沁败贼麻城。曾国荃乞病，温谕止之。李臣典以伤卒于军。是月，免江苏、安徽各属被扰逋赋。8月己巳朔，定诸王位次，著为令。赣军复南丰。庚午，乌鲁木齐参将反，提督业普冲额死之。伊犁危急，调塔尔巴哈台、喀尔喀蒙兵援之。谕刘蓉专办陕西军务，穆图善统所部赴甘，与雷正绾筹办军务。趣杨岳斌即赴陕甘任。辛未，谕张集馨赴固原、盐茶办抚回事宜。癸酉，苏、浙官军会克湖州及安吉。乙亥，赣军复新城，陈炳文降。辛巳，官军复广德，赏郭松林世职，杨鼎勋、周盛波黄马褂。贵县匪平，擢刘铭传为直隶提督。壬午，回匪陷古城汉城。癸未，雷正绾军克张家川贼巢。PG 598。甲申，僧格林沁剿罗山窜贼失利，都统舒通额等死之。丁亥，云南巡抚贾洪诏以藉病规避，褫职。己丑，调土谢图汗、车臣汗蒙兵赴乌鲁木齐等处助剿。壬辰，浙军追贼于昌化、淳安，擒贼酋黄文金等诛之。以林鸿年为云南巡抚。癸巳，诏新疆各路大臣分别剿抚。以回郡王伯锡尔联络各城杀贼，嘉奖之。库尔喀喇乌苏等处回匪乱，官军失利。甲午，命麟兴办乌里雅苏台立界事宜。乙未，僧格林沁剿贼失利，总兵巴扬阿等死之。丙申，雷正绾攻莲花城不利，回匪复陷固原。丁酉，河、狄回匪窜犯兰州及金县。9月己亥朔，刘铭传各军击败宁国等处窜匪。庚子，赣军复雩都。以李云麟乞病规避，褫职，撤所统陇军。壬寅，曾国荃以疾乞免，允之。命马新贻为浙江巡抚，留办安庆防守事宜。癸卯，命穆图善帮办都兴阿军务。甲辰，杨岳斌乞病，温谕止之。李世贤犯南安，官军击走之。乙巳，回匪陷叶尔羌，署参赞奎栋死之，喀什噶尔、英吉沙尔武弁同叛。己酉，西宁回众降。庚戌，张家川回匪犯庆阳。辛亥，赣贼窜南雄。壬子，粤匪陷开化，窜江西。黄、麻匪窜商城。乙卯，日斯巴尼亚换约。丙辰，谕内务府力求撙节。命扎克通阿署哈密大臣。丁巳，西宁回匪复叛。戊午，粤匪蔡得荣等窜陷阶州。庚申，诏修曲阜圣庙及各省学宫。辛酉，修浙江海塘。甲子，捻匪窜蕲水，鄂军失利，总兵石清吉死之。乙丑，俄兵阑入阿尔泰淖尔。丁卯，沈桂芬请筹费移屯以恤旗民。冬10月戊辰朔，允杨岳斌回籍省亲，并募勇赴甘。命刑部尚书绵森、户部侍郎吴廷栋往治察哈尔狱。己巳，改乌鲁木齐提督文祥名为文祺。辛未，褫将军常清职，命明绪代之，以联捷为参赞大臣。命武隆阿统援救乌鲁木齐各军，节制领队大臣以下。壬申，鲍超军击贼大捷，赏双眼花翎。席宝田军获贼酋 PG 599 洪仁玕等。皖南北肃清。乙亥，回匪陷乌鲁木齐满城及绥来，都统平瑞等死之。哈密汉、回乱。命保恒署乌鲁木齐都统，李鸿章署两江总督，吴棠署江苏巡抚，富明阿署漕运总督。戊寅，获洪福瑱于石城，诛之。赏沈葆桢一等轻车都尉，封鲍超一等子。论恢复全浙功，封左宗棠一等伯，赏蒋益澧骑都尉。粤匪陷瑞金，旋复之。庚辰，粤匪陷漳州、龙岩、南靖、武平，按察使张运兰等死之。刘蓉分军守邠州等处。乙酉，明谊与俄使换分界约，科布多城卡外蒙古、阿尔泰淖尔乌梁海均属俄。给鲍超假，所部宋国永等军援闽，归左宗棠节制。丁亥，雷正绾军克莲花城，赏曹克忠黄马褂。僧格林沁剿贼大捷，赏郭宝昌等黄马褂，贼首马融和以众降。己丑，四川援军复仁怀。庚寅，粤匪陷平和。辛卯，陷嘉应、大埔。丙寅，谕曾国藩仍驻金陵，李鸿章等回本任。是月，免河南信阳等处被扰额赋，浙江西安等县逋赋。11月己亥，豁江宁所属粮赋3年。壬寅，回匪陷河州。癸卯，筑濮州金堤。乙巳，文祺、伯锡尔剿平哈密回。己酉，免江苏历年州县摊赔银两，永禁派摊名目。壬子，沈葆桢请饬援闽，兼防贼回窜。甲寅，粤军复武平，命闽、浙、赣军会剿，毋纵入海。回匪陷阿克苏、乌什，办事大臣富珠哩、文兴等死之。癸亥，僧格林沁击襄、枣窜匪不利，发、捻各匪遂窜邓州。甲子，谕饬刘连捷、刘铭传各军前进，归僧格林沁调遣。乙丑，雷正绾等军剿败固原回匪。丙寅，文祺等剿巴里坤回匪，平之。回匪陷库尔喀喇乌苏，伊犁戒严。丁卯，满庆言汪曲结布卒，请赏青饶汪曲诺们罕名号，协理西藏商上事务，允之。是月，免江苏上元等县被扰逋赋。12月戊辰朔，闽军剿漳州匪失利，林文察等死之。己巳，命吴棠仍兼管江北事务。庚午，肇庆客匪平。都兴阿等军克清 PG 600 水堡。甲戌，停河南例贡枣实。筑浙江海塘。乙亥，回匪陷金县。曹克忠军克盐关。戊寅，伊犁官军败绩，领队大臣托克托奈等死之。允明绪请借俄兵助剿。己卯，济木萨官军失利。庚辰，予诸暨义民包立身等优恤。允吴棠请，试行河运。乙酉，陶茂林军复金县。丙戌，戍李元度军台。己丑，僧格林沁移军宝丰剿贼，胜之。甲午，官军剿回匪大捷，伊犁解围，赏明绪黄马褂。是月，免浙江瑞安被扰逋赋，江苏太仓等州县、淮安等卫被扰灾赋。是岁，朝鲜、琉球入贡。4年乙丑春正月丁酉朔，官军克静宁贼巢。回匪陷古城汉城。庚子，巴彦岱城被围，官军不利。释陈孚恩、乐斌，命襄办伊犁兵饷事。壬寅，从曾国藩请，调刘铭传军赴闽，鲍超募川军赴甘。追予死事道员何桂珍、知州刘腾鸿、游击毕金科谥。甲辰，乌鲁木齐提督文祺卒于巴里坤。回匪陷木垒等处。丁未，张集馨以罪褫职。复已革提督马德昭原官。平、固回匪窜扰灵台及汧阳、陇州。戊申，命伯锡尔署哈密帮办大臣。辛亥，台湾会匪平。甲寅，粤匪陷永定、云霄。丙辰，复设淮扬河务兵备道，改设徐海河务兵备道。丁巳，粤、捻并窜鲁山，护军统领恒龄等死之。癸亥，回匪陷济木萨。甲子，黔匪陷定番，旋复之，又陷黔西。乙丑，回匪窜永昌。2月辛未，以蒙兵援古城，战不利，谕撤已调各兵均回旗。壬申，陕军败回匪于醴泉，命胡中和总统进剿。戊寅，以云南临安官绅不附回逆，谕嘉之。己卯，允沈葆桢假归省。癸未，以直隶诸省雷雹灾异，诏修省。雷正绾军复克固原等处。贵州参将曹元兴谋逆，伏诛。甲申，长阳土匪平。丙戌，复永定、龙岩。武隆额等军援巴彦岱城，失利。己丑，黔西匪陷大定。苗匪陷天柱、古州。以马如龙、岑毓英肃清曲靖、寻甸，擒斩 PG 601逆首马联升等，奖叙有差。癸巳，福建官军剿李世贤、汪海洋各股于古田、漳州，大捷。3月丁酉，以田兴恕玩视军务，惨杀教民，遣戍新疆。辛丑，陶茂林剿平郭家驿等处回匪。谕僧格林沁驻军指挥调度，勿亲临前敌，致蹈危机。壬寅，恭亲王罢军机，撤议政。命文祥等办总理各国事务衙门事宜。粤匪陷诏安，知县赵人成死之。癸卯，凉州回众叛，剿平之。允英、法在江宁通商。命鲍超筹备西征，准专奏。惇亲王言恭亲王被参不实，下王公大学士等详议以闻。乙巳，塔城回乱。锡霖乞病，罢之，命赴伊犁，由明绪调遣。提督谭胜达以克扣勇粮褫职，仍命赴鲍超军。以武隆额署塔尔巴哈台参赞大臣。丁未，巴里坤领队大臣色普诗新以兵援古城，遇贼，失利，死之。己酉，闽军败汀州、连城踞贼。庚戌，甘军击退古浪、平番回匪。辛亥，从王大臣请，命恭亲王仍在内廷行走，并管总理各国事务衙门。丙辰，谕官文简汰兵勇。己未，命杨岳斌赴甘。沈葆桢丁母忧，诏夺情署江西巡抚。辛酉，西宁回匪复叛，陷大通。壬戌，桂军复永淳。癸亥，命毛昶熙回京。是春，免直、苏、皖、赣灾扰诸处额赋及逋课。夏4月乙丑朔，禁热河围场垦红椿内地。肃州回匪踞嘉峪关，围州城，抚彝回匪亦起。丁卯，彭玉麟疏辞漕督，请专办水师，允之。留吴棠漕运总督任，办清淮防务。己巳，官军复盐茶，免已革提督成瑞罪。庚午，回匪献谷城、领队大臣惠庆等死之。乙亥，台湾肃清。丁丑，前军赴玉屏、天柱。命恭亲王人执军机，吴复议政。甘州回匪献勇固堡。壬午，粤匪再献数宿。停军十八营步援西征，溃于京口。指鲍超西征，命昭吉溃勇复闽剿贼。乙酉，宁夏官军剿贼大捷。丙戌，月免并回窜演蓟，命刘铭传副直隶设防。己丑，赐重启等二百。P G六百零二。六十五人进士及第出身有差。壬辰，以山东贼势蔓延，命曾国藩出省都师会森格林沁军南北合击。癸巳，森格林沁剿贼于菏泽南吴家店，失利，与内阁学士全顺、总兵何建敖等军死之。释文，辍朝三日，特与沛享太庙。命曾国藩都师剿贼，李鸿章署两江总督。五月，以卫硕、玉成录进剿宿州拒匪。停营叛勇由江西窜伏。建、越免并窜开州、东明。丙申，陶茂林军溃，回匪为安定。兰州戒严。戊戌，命曾国藩节制直、豫、鲁三省军防。甘肃溃，勇窜扰陕西。乙巳，免李元度遣戍。丁未，月免并渡运河。冬窜济宁、兖、太。戊申，严豫盛京、吉林剿办马贼。己酉，以剿贼无功，耻关文、张之万、毛敞西直军留任，并撤关文。公咸，去鲍超赴江西。辛亥，命侍读学士卫荣光赴东昌督办盐。何明团、任子官军克漳州、南靖、运沈葆桢中至。曾国藩辞，节制三省军务，不许回匪献宿州。月免分窜丰沛、豫镇，顿沿海水师，窜陕溃永平。豫刘长右助直进，崇厚助东昌，部署沿河防务。遣匪献广顺、宣抚之。甲寅，与粤匪为永定。乙卯，苏军赴漳浦，以刘坤义为江西巡抚。庚申，以防剿池盐，敕提督刘铭传直、任留任。杨岳兵请开缺，不允，任命赴甘。壬戌，齐台官军赴蓟、木萨。癸亥，官军赴揭州。 闰五月甲子朔，起沈葆桢督办江西防剿。乙丑，粤匪游伏，建窜嘉应。戊辰，粤军赴平和、诏安，川军赴镇安。壬申，巳。陈匪平。甲戌，简行，甲，湖黍草米二十六万石。丁丑，汪海。杨回窜永定，官军失利，总兵丁长胜等死之。己卯，回匪拒赴。康。张总于南窜至治河集，欲留民船、吴塘等会剿。越匪献广。东镇平。遵义匪将。丙戌，鄂尔多斯盟兵急退花马池回匪。乾。匪献睢阳。己丑，上林森中亲王丧，赐殿。赏其孙纳尔苏贝勒，温苏都府国公。曾国藩驻军临淮，特刻胜卒，命造宝察巴尔虎。PG 603。争界事，恩合为吉林将军。庚寅，以久旱，谕修省求言。癸巳，谕耆英获咎，毋庸昭雪，禁肃顺之子出仕，以耆英子庆锡鸣冤，谓其死由肃顺也。6月甲午朔，增设安徽安庐滁和道，改凤庐颍道为凤颍六泗道，仍兼凤阳关监督。命刘长佑回保定，潘鼎新军驻济宁。丙申，甘肃民勇复嘉峪关。以安西、玉门诸县回乱，谕杨岳斌进驻兰州。己亥，申谕各省甄别牧令。壬寅，塔尔巴哈台回匪诱戕参赞锡霖等，围城，为喇嘛棍噶扎拉参兵击退。调武隆额为塔尔巴哈台参赞大臣，以额腾额为叶尔羌参赞大臣。丙午，雨。论载华等办工侵蚀罪，夺载华贝子、恩弼辅国公，仍圈禁2年。己酉，沈桂芬以忧免，命曾国荃为山西巡抚。黔匪复陷天柱，扰湖南会同，劳崇光、李瀚章合剿之。黔军复黔西，在独山失利。壬子，岷州回匪乱，戕知州增启等，扰洮州。乙卯，援黔川军复正安。丁巳，奇台、哈密陷，哈密办事大臣扎克当阿死之。文麟退巴里坤。谕杨岳斌、成禄、联捷军进击肃州匪。回子台吉陆布沁投诚。丁巳，御史穆缉香阿请慎选侍御仆从。谕内务府稽查有便辟侧媚者，举实严惩。是夏，免陕西、浙江、福建等州县被扰额赋，及哈密兵扰粮课。秋7月癸亥朔，谕刘蓉严防定边、鄜、延、邠、陇，杨岳斌防范回酋赫明堂。甲子，回匪陷巴燕岱，伊犁领队大臣穆克登额等死之。褫助逆伯克都鲁素等职。官军复库尔喀喇乌苏。命布林和德署领队大臣，援塔城。雷正绾各军攻金积堡失利，退至韦州。丁卯，武隆额剿礼拜寺回逆，平之。黔匪陷石阡，知府严谨阵没，官军旋复其城。癸酉，命董恂、崇厚为全权大臣，办理商约事务。己卯，赏科尔沁亲王伯彦讷谟祜世袭博多勒噶台亲王号。壬午，御史蔡寿祺以妄言褫职。黔匪陷大定，旋复之。己丑，奉天马贼扰遵化、蓟州，罢玉明，予严议。PG 604。恩合署盛京将军。换荷兰约。庚寅，谕禁法教士干预军事。壬辰，陈国瑞罢帮办军务。8月庚子，以议抚贻误，褫恩麟职，戍成瑞黑龙江。祁寯藻致仕。粤、捻各逆窜皖、豫境。壬寅，设机器局于上海。癸卯，回匪犯巴里坤，讷尔济击走之。文麟军于奎苏失利。甲辰，里塘夷务竣。予四川总督骆秉章假，命崇实署之。严谕麟兴亲勘唐努乌梁海立界。乙巳，命左宗棠驻粤，节制赣、粤、闽三省各军。丙午，命曾国藩进驻许州，会剿豫捻。辛亥，令伊犁捕诛从逆官兵，予剿贼出力额鲁特总管蒙库巴雅尔等奖叙有差。癸酉，褫玉明职。郭嵩焘请开缺，以语多负气，严斥之。减江西丁漕浮收，裁州县捐摊繁费。粤酋汪海洋杀李世贤。乙卯，粤匪陷广东长乐。英、法还天津海口炮台。丙辰，都兴阿辞督办军务，不许。丁巳，谕李鸿章等妥议江北新漕河海并运。庚申，苏、松、杭、嘉、湖属水，赈恤之。予龙溪乡团殉难男妇建祠，赐名忠义乡。辛酉，谕崇实等查办酉阳教案。9月甲子，上躬送定陵奉安，命肃亲王华丰等留京办事。长乐贼以城降粤军。丙寅，免定陵奉安经过地方田赋。戊辰，以捻首张总愚及赖、任各逆窜扰豫、鲁，命李鸿章会剿，吴棠署两江总督，李宗羲署漕运总督，命曾国藩仍驻徐州。己巳，允招商办云南铜厂。庚午，调江南炮船赴山西河防教习水战。壬申，好水川回众降。官军解南阳围。陶茂林军再溃。甲戌，官军复镇平。丙子，雷军部将胡大贵、雷恒叛，围泾州，提督周显承击退之。马化龙与胡大贵等分窜陕境。授张之万河东河道总督。己卯，上奉两宫皇太后启銮。粤匪犯龙南，刘坤一赴赣州督剿。甲申，葬文宗于定陵。乙酉，回銮。奇台知县恒颐以民勇复奇台、济木萨、古城三城。丁亥，上还宫。戊子，文宗帝后升祔太庙，翌日颁诏覃恩有差。庚寅，褫甘肃提督陶茂 PG 605林职，以曹克忠代之，逮治总兵陶生林等。左宗棠辞节制三省，不允。是秋，免陕西孝义、浙江兰溪等处被扰逋赋。冬10月壬辰朔，藏兵克瞻对。回匪犯庆阳，官军击退之。癸巳，定比利时条约。甲午，命徐继畬以三品京堂在总理各国事务衙门行走。命廓尔喀例贡俟6年并进。庚子，减浙江漕米、南米浮收。壬寅，粤匪陷和平。乙巳，王榕吉言潞盐壅滞，请分别停减续加课票，议行。丁未，回匪围巩昌、宁远。己酉，浙军克南田贼垒。辛亥，命刘蓉署陕西巡抚。壬子，以升祔礼成，祫祭太庙。醇亲王辞八旗练兵，谕仍稽查校阅，勤加训练。甲寅，马贼偪奉天，官军失利。庚申，命福兴统吉、黑马队及神机营兵赴剿。辛酉，释绵性。11月癸亥，赖、任各匪窜舞阳、郾城，与张总愚股合，谕鄂、豫夹击。丙寅，减征苏、松、常、镇、太仓米豆54万石有奇。壬寅，奉军剿马贼失利。李棠阶卒。命李鸿藻在军机大臣上学习行走。湖北巡抚郑敦谨入为户部侍郎，以李鹤年代。乙亥，治不顾主将罪，成保论斩，戍郭宝昌新疆。丙子，奉天匪首徐点复叛于广宁。庚辰，粤匪陷嘉应。巩昌解围。丙戌，官军失利于济木萨，恒颐死之。丁亥，谕刘长佑驻边隘督剿马贼。己丑，川军剿松潘番贼，平之。黔匪犯叙永、綦江。庚寅，命左宗棠亲往嘉应视师。12月壬辰朔，曾国藩移军周家口。允明绪遣荣全如俄借兵贷粮。甲午，黔匪陷清镇县城，旋复之。命周达武为贵州提督。乙未，联捷坐贪扰，撤帮办军务，以侍卫隶成禄军。己亥，黎献军溃于肃州。辛丑，马贼回窜昌图。允户部请，拨盐课诸款增内廷用费30万。壬寅，热河军复朝阳。癸卯，命伯彦讷谟祜回旗会各盟长檄蒙兵协剿马贼。以文麟为哈密办事大臣。乙巳，瞻对逆酋工布朗结等伏诛，三瞻均归达赖管理。丙午，pg606，金州匪伪降，窜铁岭，命文祥等办奉天防守事宜。壬子，以雪泽愆期，诏清理庶狱，瘗暴露骸骨。乙卯，恩合以贻误军事褫职。提督成大吉军溃于麻城。丙辰，粤军会复越南宁海府城。调都兴阿为盛京将军，命穆图善督办甘肃军务，接统都兴阿所部各军。庚申，上御保和殿，赐朝正外藩等宴。自是每岁皆如之。滇军复丽江、鹤庆。是冬，免四川松潘、湖南茶陵等州县被扰逋赋。5年丙寅春正月辛酉朔，停筵宴。甲子，捻匪扰鄂，曾国藩檄刘铭传援黄州。马化龙乞抚，献宁夏汉城。乙丑，桂军复那檀。免福建例贡。己巳，命穆图善办抚回善后事宜。庚午，云南巡抚林鸿年赴昭通。乙亥，马贼入踞伯都讷，旋及双城堡，吉林危急。文祥、宝善檄黑龙江兵暨马队援之。己卯，黄岩总兵刚安泰巡洋，遇艇匪，死之。癸未，林鸿年坐畏葸贻误褫职，刘岳昭代之。左宗棠督诸军复嘉应，粤匪平。左宗棠以次论功赏叙。丙戌，马贼窜陷阿勒楚喀及拉林城，富明阿往吉林剿之。命特普钦回黑龙江布防守。吴昌寿降调，调李鹤年为河南巡抚，以曾国荃为湖北巡抚。戊子，奉军复八面城。己丑，谕严缉军营哥老会匪。2月辛卯朔，诏左宗棠等缓撤江、闽各军，备调北路助剿捻、回诸匪。黔回陷永宁，旋复之。壬辰，命兆琛赴镇远办军务。辛丑，官军复黄陂。丁未，都兴阿坐部勇肆杀，褫职留任。戊申，命广东陆路提督高连升赴任剿办土匪。伯彦讷谟祜剿马贼于郑家屯，大捷。谕马新贻筹办海塘。辛亥，定安军剿马贼于长春，胜之，诏复副都统。壬子，德英忧免，以富明阿为吉林将军。丙辰，召郭嵩焘来京，以蒋益澧署广东巡抚。己未，湖南军击退黔苗。3月壬戌，曾国藩移军济宁，督剿张总愚。乙丑，复阿勒，pg607，楚喀、伯都讷、双城堡三城。己巳，奉军剿南北路马贼，大败之。蠲奉天、吉林被扰诸地银米。庚午，明谊乞病，命麟兴统蒙兵援伊犁。乙亥，赖文光等窜赴开封。戊寅，免随征黑龙江牲丁贡貂。谕内外臣工讲求律例。己卯，马贼窜扰热河。庚辰，允马化龙等投诚。甲申，张总愚窜濮、范，赖文光等由豫窜郓城、巨野，谕曾国藩等守运河，乔松年军截剿。乙酉，马贼陷牛庄。丙戌，曹毓瑛卒。丁亥，闽军复崇安、建阳。戊子，命李鸿藻为军机大臣，胡家玉在军机学习。是春，免河南积欠钱粮，直隶安州、奉天新民等州县被水、被扰额赋。夏4月己丑朔，奉天北路匪首马傻子伏诛，降其余众。官军复牛庄。粤、捻犯直隶河岸，击退之。辛卯，允曾国荃请，裁兵并饷，并调刘连捷、彭毓橘、朱南桂、郭松林赴湖北。丙申，回目以洮州降曹克忠军。戊戌，命马如龙署云南提督。庚子，召文祥、福兴回京，命都兴阿接办奉天军务，节制各军。辛丑，讷尔济复木垒、奇台、古城，招募民勇防守。癸卯，官军复绥阳。甲辰，回匪陷靖远。戊申，谕奉天、吉林会剿山内外贼匪。己酉，谭玉龙军溃，命曹克忠兼统其军。壬子，回匪回窜庆阳。披楞大举，悉兵众迫布鲁克巴，命景纹赴边隘查办。甲寅，武缘匪平。丙辰，粤、捻扰铜、沛及泗州、灵璧。劳崇光进驻昆明。杜文秀复陷丽江、鹤庆、剑川。戊午，回匪犯兰州，官军击退之。5月壬戌，黔匪复陷兴义、贞丰、永宁。俄使坚请黑龙江内地通商。谕特普钦整顿营伍。乙丑，大考翰、詹，擢孙毓汶四人一等，余升黜有差。戊辰，马朝清降，灵州复。辛未，回匪霍三等回窜凤、岐，官军击退之。谕杨岳斌、刘蓉合击，毋再任入陕。甲戌，回匪陷塔尔巴哈台，武隆额死之。以德兴阿为参赞大臣，奎昌署科布多参赞。严谕成禄迅速出关。乙亥，PG 608，回匪陷伊犁，明绪等死之。以荣全署伊犁将军。命库克吉泰督办新疆军务。丁丑，诏清庶狱。壬午，以久不雨，诏求直言，禁凌虐罪囚。甲申，谕保举尽心民事官吏。丁亥，官军复荔波。是月，免广东嘉应等处被扰逋赋。6月庚寅，雨。允左宗棠请，在闽建厂试造轮船。壬辰，谕内外大臣勤职。辛丑，成禄军进围肃州。壬寅，谕富明阿搜捕山场余匪。甲辰，灵山匪平。戊申，乌里雅苏台将军明谊病免。己酉，以德勒克多尔济为乌里雅苏台将军，福兴为绥远城将军。庚戌，盐、固回匪投诚。辛亥，凌云、阳万土匪平。乙卯，谕杨岳斌剿狄、河回匪。秋7月庚申，褫广凤、图尔库职，逮讯。命侍郎魁龄等使朝鲜，册封王妃。壬戌，官军复哈密。甲子，谕整顿广东吏治、军务、厘税。乙丑，李鸿藻丁母忧，懿旨令100日后仍直弘德殿、军机处。庚午，湘军克思南贼巢。壬申，李鸿藻请终制，不许。癸酉，减苏、松、常、太浮收米37万余石，浮收钱167万余贯。丙子，崇厚会日斯巴尼亚使换约。己卯，黔匪陷石阡，旋复之。庚辰，免乌梁海七旗应纳半贡。乙酉，河南河决胡家屯。8月戊子，刘蓉病免，调乔松年为陕西巡抚，以英翰为安徽巡抚。己丑，濮州河决。庚寅，浔、郁匪平。裁山海关监督，改设奉锦山海关道。辛丑，赏李云麟头等侍卫，帮办新疆军务。癸卯，杨岳斌病免，调左宗棠为陕甘总督，吴棠为闽浙总督，张之万为漕运总督，实授瑞麟两广总督。甲辰，官军克大孤山贼巢，徐宗礼伏诛。乙巳，官军剿败张、牛诸捻。以月食示儆，饬廷臣修省。丁未，从御史庆福请，积粟张家口、绥远城，转运新疆，以济民食。9月丁巳朔，命谭廷襄会崇厚办义国商约事务。癸亥，福PG 609建兴化土匪平。甲子，谕李云麟与麟兴等整顿北路防军。命皂保赴归化督运新疆饷款。回匪陷阜康。祁寯藻卒。辛未，滇回陷安宁等州县。癸未，左宗棠请将闽、浙绿营减兵加饷，就饷练兵。允之。是秋，免贵州、广东、山东、福建被扰，江西被灾等处额赋，浙江等县逋赋。冬10月辛卯，命刘长佑严核畿辅兵额。癸巳，张总愚由陕州窜平陆，官军击退之。乙未，命沈葆桢总司福建船政事务。命刘典帮办左宗棠军务。己亥，张总愚西窜，陷华阴、渭南。甘回窜宜君、三水。诏责曾国藩任贼蔓延。辛丑，允李鸿藻病假。命富明阿办吉林善后事宜。汪元方为军机大臣。壬寅，黔回陷兴义，旋复之，并复安平、镇宁。乙巳，曾国藩乞病，请开各缺，在营效力，并登出侯爵，谕慰之，命病痊陛见。谕穆图善援应陕西。丙午，修海宁石塘。是月，免安徽寿州等州县被水新旧额赋。11月丙辰，命曾国藩回两江总督，署通商大臣。授李鸿章钦差大臣，节制湘、淮各军，专任剿匪。戊午，予山东巡抚阎敬铭假，以丁宝桢署之。庚申，刘铭传等剿任、赖各匪于金乡，大捷。乙丑，三、札两盟西征蒙兵溃，李云麟回乌城。谕库克吉泰统吉、黑军速进。丁卯，川军克桐梓贼巢。丁酉，曾国荃劾官文贪庸骄蹇，命撤任查办。己卯，定福建船政章程。12月丁亥，以给事中寻銮炜参劾失实，切责之，因谕科道慎重言事。己丑，郭松林等大破任、赖诸匪于德安。庚寅，以黄河趋北，谕苏廷魁周历履勘，并会同直、鲁、豫三省筹办堤工。甘回复陷哈密。罢胡家玉军机，褫职留任，以受官文贿也。甲午，曾国藩复疏请开缺，温旨慰留。己亥，雷正绾军复平凉。呼兰匪平。庚子，援黔湘军剿苗匪于铜仁，大捷。己酉，回匪围庆阳，提督周显承等力战死之。甲寅，陕军剿张总愚，PG 610，失利于灞桥，总兵萧德扬等死之。以捻势披猖，命曾国藩等广筹方略。是岁，朝鲜、琉球入贡。PG 611，卷第22，本纪第22，穆宗本纪2。6年丁卯春正月己未，任、赖诸匪窜孝感、德安，官军失利，总兵张树珊死之。壬戌，复靖远。丙寅，革官文总督，召来京。以李鸿章为湖广总督，调李瀚章为江苏巡抚，以刘崐为湖南巡抚。己巳，张锡嵘剿捻匪于西安鱼化镇，死之。刘松山军大捷。命乔松年专办陕西军务。辛未，命左宗棠为钦差大臣，督办陕甘军务，赏刘典三品卿衔，帮办军务。乙亥，哈密回匪窜巴里坤，官军击退之。讷尔济病免，以伊勒屯为巴里坤领队大臣。丙子，命徐继畬仍在总理各国事务衙门行走，管新设同文馆事务。己卯，官军复镇雄。2月乙酉朔，刘铭传追剿任、赖于钟祥，失利。鲍超进击，大败之。庚寅，命李鸿章督军赴豫。壬辰，京师疫。甲午，擢刘松山为广东陆路提督。丁酉，陕回马生彦等降。减广州属征收米折银19万有奇，著为令。乙巳，桂军复泗城。庚戌，以丁宝桢为山东巡抚。辛亥，洮州复陷。壬子，云贵总督劳崇光卒，以张凯嵩代之。3月丁巳，鄂军剿贼于蕲水，失利，道员彭毓橘等死之。癸亥，总兵段步云军溃于鄜州。戊辰，鲍超累乞病，谕仍赴黄州。乙亥，命倭仁在总理各国事务衙门行走，辞，不允。丁丑，谕李云麟等安顿新疆难民。辛巳，曹克忠军复洮州。壬午，回匪马占鳌等犯西宁。是春，免浙江仁和等场被扰逋课、山西平清史稿612，定等处民欠仓谷。夏4月丁亥，允琉球国子弟入监读书。予鲍超病假。戊子，何琯军复哈密。己丑，周祖培卒。癸巳，吉林马贼平。丙申，日斯巴尼亚使来换约。壬寅，刘松山大破捻、回于同州。丙午，赠哈密殉难扎萨克郡王伯锡尔亲王，建祠。德勒克多尔济病免，命麟兴为乌里雅苏台将军，调荣全为参赞。丁未，瞻对番目大盖折布伏诛。庚戌，贵德回匪叛，陷城。5月甲寅，哈密回匪窜玉门，官军击退之。以旱，命恤难民、育婴孩、掩暴露、赡阵亡者家属。戊午，谕广购书籍，并重刊御纂钦定经史，颁发各学。己未，郭宝昌、刘松山两军破张总愚于朝邑。免郭宝昌遣戍。辛酉，命曾国藩为大学士，骆秉章协办大学士。丙寅，诏清理庶狱。丁卯，桂军复荔波、义宁。戊辰，诏求直言，核减宫廷用款。己巳，捻匪渡运河，予丁宝桢严议。庚午，贼窜长垣，官军击退之。癸酉，以剿贼无功，褫曾国荃顶戴，与李鹤年下部严议，谕李鸿章戴罪图功。京师地震。庚辰，董福祥陷陕西甘泉。6月甲申，总理各国事务衙门言俄人窥伺新疆，下大学士、尚书、左都御史会总理王大臣妥议。丙戌，申禁州县浮收漕粮。甲午，倭仁乞病，罢职务，仍以大学士直弘德殿。乙未，官军败捻匪于即墨。庚子，顺直久旱，饥，赈恤之。允鲍超回籍。辛丑，李鸿章檄刘铭传、潘鼎新等军防运河，扼胶、莱。命成禄节制黄祖淦、王仁和两军。以畿内亢旱，拨闽、广、赣厘捐30万，浙、闽海关洋税35万备赈需。癸卯，甘回陷陕西华亭，旋复之。丁未，免昌平例贡果品。己酉，自3月不雨以来，上频祈雨，至是日雨。是月，免陕西乾州等属灾扰额赋。秋7月己未，雨。陕军复甘泉。庚午，永定河决。己卯，PG 613，以捻匪过胶莱河，谕各路扼守河、运两防，夺丁宝桢职，仍留任。是月，免湖南晃州被扰逋赋。8月丙戌，停奉天冬围。戊子，湖北匪首刘汉忠伏诛。庚寅，命黎培敬会办贵州剿抚及屯田事宜。壬辰，奉军剿平孤山、法库等处贼匪。辛卯，署贵州提督赵德光剿贼于安平，死之。丙申，穆隆阿等军剿枭匪于文安，失利。济阳土匪作乱，剿平之。丁酉，迤西回犯姚州。戊戌，贵州巡抚张亮基开缺严议，命曾璧光署之，布政使严树森以逗遛褫职。壬寅，召陈国瑞来京。丙午，以淮、楚各军所至骚扰，谕李鸿章严申军律。己酉，裁热河木税。庚戌，创建福建船坞。9月壬子，允左宗棠调曹克忠赴陕。丙辰，赖、任诸匪犯运河，牛师韩军击退之。丁巳，河、狄、西宁回众投诚。庚申，停山东例贡。辛酉，安置额鲁特游牧于额尔齐斯河。甲子，总理各国事务衙门言预筹修约事，谕曾国藩等各抒所见以闻。己巳，命丁日昌赴上海办理义国换约。壬申，抚恤巫山被水灾民。丁丑，命荣全与棍噶扎拉参筹办哈萨克剿抚机宜。己卯，命冯子材赴左江，专办南、太军务。赈襄阳等府灾民。冬10月癸未，谕各路统兵大臣及各督抚严申军律。甲申，察哈尔都统色尔固善卒，以库伦办事大臣文盛代之。乙酉，以张廷岳为库伦办事大臣。丙戌，陕军复宁条梁及宜君。饬席宝田军赴沅州，统援黔军务。壬辰，迤西回陷定远、大姚。癸巳，汪元方卒，命沈桂芬在军机大臣上学习行走。丙申，曾国荃病免，以郭柏荫为湖北巡抚，苏凤文为广西巡抚。赈山东被水灾民。乙巳，派美前使蒲安臣往有约各国办理中外交涉。己酉，回匪陷宝鸡、正宁，旋复之。11月庚戌朔，命道员志刚、郎中孙家谷往有约各国充办理交涉事务大臣。壬子，刘铭传等军剿贼赣榆，大捷，任柱伏 Pg 614 诛。癸丑，以枭匪蔓延，褫刘长佑职，仍责自效。命官文署直隶总督。丙辰，陕军剿捻洛川，遇回匪，失利，提督李祥和死之。癸亥，张总愚陷延川、绥德。甲子，增设布伦托海办事大臣，以李云麟为之，明瑶为帮办，福济为科布多帮办。甲寅，刘铭传军剿贼于诸城，大捷。丁丑，陕军复延川、绥德。12月壬午，张总愚窜吉州，左宗棠、赵长龄均褫职留任。成禄剿回匪于肃州，失利，总兵黄祖淦死之。癸未，赏陈国瑞头等侍卫，隶左宗棠军。刘铭传等剿贼于寿光，大捷。迤西回陷禄丰、广通、元谋。己丑，官军复吉州。壬辰，直隶枭匪平。甲午，赏刘长佑三品顶戴，命率所部回籍。永定河堤工合龙。丙申，命蒋益澧以按察使候补，隶左宗棠军，率楚勇回籍。丁酉，骆秉章卒。刘松山等败张总愚于洪洞。调吴棠为四川总督，以马新贻为闽浙总督，李瀚章调浙江巡抚，丁日昌为江苏巡抚。戊戌，淮军剿贼高邮大捷，获赖文光等，诛之。辛丑，东捻平，加赉李鸿章、曾国藩世职，赏刘铭传、英翰及郭松林、杨鼎勋、善庆世职有差，复曾国荃顶戴。壬寅，以左宗棠督师入晋，命库克吉泰、乔松年、刘典督办陕西军务。甲辰，命杨占鳌署甘肃提督，接办西路军务。戊申，左宗棠檄喜昌、刘松山等赴磁州迎剿。谕张曜、刘铭传等会剿。己酉，命郑敦谨往山西查办事件。是月，免浙江仁和等场未垦灶课、云南嵩明等属歉收额粮。是岁，朝鲜、琉球入贡。7年戊辰春正月庚戌朔，捻首李允等率众降于盱眙，诏诛之，遣散余众。命朱凤标协办大学士。乙卯，回匪复陷正宁。丙辰，喜昌等击张总愚于河内，大捷。西宁回陷北川。李云麟乞病，不许。以锡纶为布伦托海帮办大臣。辛酉，张总愚北窜定州，保定戒严，官文、左宗棠均褫职留任。谕玉亮统神机营PG 615兵剿贼。壬戌，张总愚犯清苑，刘松山、郭宝昌等军绕贼前剿之，予优叙。陈国瑞、宋庆、张曜均以军至保定。达赖请宥里塘犯东登工布死罪，允之。命贾桢等设团防总局。癸亥，谕令天津洋枪、练军各队赴河间，与山东军联络防剿。甲子，李鸿章遣周盛波等军北援。趣左宗棠赴保定北方督剿。命恭亲王会同神机营王大臣办巡防。壬申，允英翰入卫畿疆，命统牛师韩军驻黄河以南。饬程文炳军赴河间会剿。癸酉，张总愚陷饶阳，旋复之。贾桢以病致仕。乙亥，命左宗棠总统各路官军。2月辛巳，官军复渭源。癸未，命恭亲王节制各路统兵大臣。戊子，回匪复陷宁条梁。己丑，回匪窜伊克沙巴尔，官军击退之。褫赵长龄、陈湜职，遣戍。壬辰，陕军复宝鸡。癸巳，滇军解镇雄围。迤西回陷楚雄。乙未，豫、皖各军败张总愚于束鹿。庚子，左宗棠、李鸿章等军剿贼，迭破之。回匪陷怀远、神木。壬寅，白泥坞苗匪降。乙巳，以朝鲜请严边禁，命延煦、奕榕赴奉天，会都兴阿勘展边事宜。3月壬子，张凯嵩乞病，谕责其逗留规避，褫职。回匪陷鄜州，刘典驻三原督剿。癸丑，以刘岳昭为云贵总督，岑毓英为云南巡抚。乙卯，陕军复鄜州。癸亥，谕庶吉士散馆仍试诗赋。戊辰，张总愚窜延津、封丘，刘松山、郭宝昌击败之。辛未，命沈桂芬为军机大臣。乙亥，命朱凤标为大学士。丙子，迤西回陷易门。丁丑，张总愚窜滑县，击败之。是月，免直隶安州等处涝地逋赋。夏4月己卯朔，哈密回陷五堡，官军击退之。甲申，张总愚陷南皮。丁亥，谕左宗棠、李鸿章、丁宝桢等，督各军于运河东西分路防剿。己丑，苗匪何正观降。庚寅，陕军剿回匪于邠州，失利，谭玉龙死之。己巳，永定河决。乙未，召都兴阿来京。戊戌，黎平苗犯晃、沅各境，官军击退之。辛丑，宁条PG 616梁回扰鄂尔多斯游牧，贝子札那格尔济击退之。回匪犯哈密，伊勒屯等会击退之。癸卯，赐洪钧等270人进士及第出身有差。是月，免四川各土司3年租赋。闰4月戊申朔，迤西回窜陷昆阳、新兴、晋宁、呈贡、嵩明。戊午，回匪复陷神木。癸亥，陕军复延长。甲子，董福祥投诚，谕立功自赎。乙丑，回匪踞乌绅旗，分扰准噶尔旗，傅托克托城。丁卯，程文炳、陈国瑞、刘松山等军击张总愚于高唐、茌平、博平，大捷，贼窜东光。己巳，回匪再陷庆阳及宁州、合水，知县杨炳华死之。辛未，命都兴阿为钦差大臣，会同左宗棠、李鸿章剿捻，调遣春喜、陈国瑞、张曜、宋庆四军，崇厚帮办军务。5月戊寅，刘松山等军剿张总愚于盐山、海丰，大捷。己卯，创设长江水师，置岳州、汉阳、湖口、瓜洲四镇总兵官。癸未，陕军击退窜邠、凤回匪。壬辰，北山土匪犯延安，官军失利，副将刘文华等阵没。庚子，滇军复元谋、武定、禄劝、罗次。是月，免湖南晃州被扰逋赋。6月己未，郭松林等剿捻于临邑、滨州、阳信，大捷。谕水师严扼运防。辛酉，桂军复归顺。癸亥，金匪窜宁古塔界，官军剿平之。甲子，陕军克宜川。丙寅，张总愚犯运河岸，官军击败之，捻众多降。戊辰，又击之于商河，大捷。乙亥，李云麟褫职查办。命明瑶为布伦托海办事大臣。浙江海塘工竣。秋7月丁丑，蠲直、鲁、豫被扰各州县田赋。己卯，春寿以欺饰褫职。壬午，抚恤沧州等处被扰难民。乙酉，张总愚赴水死，捻匪平。加李鸿章、左宗棠太子太保衔，鸿章以湖广总督协办大学士，丁宝桢、英翰、崇厚并加太子少保衔，复官文衔翎，晋刘铭传一等男，郭松林一等轻车都尉，赏宋庆、善庆二等轻车都尉，刘松山黄马褂、三等轻车都尉，郭宝昌、张曜、PG 617。温德勒克西骑都尉，黄翼升加一云骑尉，复陈国瑞提督世职，余升叙有差。命惇亲王祭告定陵。允彭玉麟回籍终制。丙戌，召左宗棠、李鸿章入觐。丁亥，荥泽河决。辛卯，毛昶熙言军务渐平，宜益思寅畏，旋御史张绪楷疏请保泰持盈，及时讲学，并嘉纳之。壬辰，允左宗棠请，资遣降众回籍。癸巳，武陟沁河堤决。乙未，调曾国藩为直隶总督，马新贻为两江总督，以英桂为闽浙总督。命彭玉麟赴江、皖会筹长江水师事宜。戊戌，谕苏、皖、豫、鲁各属修圩寨，饬乡团。庚子，予宋儒袁燮从祀文庙。援黔川军复龙里、贵定。川军剿越巂夷匪，胜之，俘其酋勒乌立。授曾璧光贵州巡抚。辛丑，布伦托海变民窜乌陇古河。德勒克多尔济卒。癸卯，抚恤荥、郑灾民。甘回扰白水、郃阳，陕军击退之。甲辰，援黔湘军复瓮安。8月乙巳朔，褫御史德泰职，以奏请修理园庭也。库守贵降妄陈希利，发黑龙江为奴。永定河决。己酉，谕明瑶等规复布伦托海旧制。命马新贻兼办理通商事务大臣。壬子，延安土匪扈彰降。癸亥，谕左宗棠兼顾山西军务。戊辰，谕吉林严定开垦围荒界限。辛未，谕金顺专办援陕军务。是月，免皖、苏、鲁、豫、鄂被扰积年逋赋。9月壬午，官军复庆阳。甲申，肃州回攻敦煌，官军击退之。谕伊勒屯等筹办巴里坤屯田。乙酉，援黔川军会复平越。辛卯，命延煦出关查办奉天展边事宜。癸巳，滇军复晋宁、呈贡。是月，免浙江横浦等场歉收灶课。冬10月丁未，回匪犯泾州、灵台，击退之。乙卯，文麟抵哈密，谕兴办蔡巴什湖等处屯田。丙辰，穆图善克河州。赈济南、武定水灾。丁巳，戍李云麟黑龙江。戊午，命李鸿藻仍直弘德殿及军机。庚申，以守科布多功，加土尔扈特郡王凌札栋鲁布亲王衔。己巳，黔苗复陷兴义，旋复之。pg618。11月甲戌，援黔川军复麻哈。丁亥，凉州总兵周盛波以不戢所部，褫职。回匪扰鄂尔多斯等旗，窜榆林。谕定安等截剿。壬辰，谕除吏胥积弊。己亥，黔军克都匀，赏张文德黄马褂。庚子，台湾英领事纵洋将掠船，踞营署，焚局库，勒兵费。谕总署诘办，饬英桂等遴员交涉。壬寅，热河匪平。免吉林双城堡被水屯田租赋。12月甲辰朔，川军剿西昌夷匪，连捷，各夷部降。援黔湘军复天柱。丙午，回匪犯包头，蒙军失利。丁未，热河匪首弥勒僧格伏诛。甲寅，以曾国藩言川私病楚，谕筹止川盐济楚章程，撤局停税。丁巳，滇军复澄江。庚申，申谕各省禁种罂粟。壬戌，黔苗窜扰河池，官军击退之。乙丑，谕朝审缓决三次以上者并减等。永定河工竣。戊辰，麒庆罢，以庆春为热河都统。庚午，刘松山剿贼大理川，大捷。壬申，截鄂饷21万赈河南灾。是月，免江苏荒地粮赋，山东泰安、河南汝宁等属被扰逋粮。是岁，朝鲜入贡。8年己巳春正月癸酉朔，停筵宴。丁丑，川、湘、黔、桂各军会剿苗匪，黔军复长寨。戊寅，滇军克富民。己丑，刘松山等军击土、回各匪，败之于清涧。成禄克肃州，与杨占鳌并赏黄马褂。甲午，荥工合龙。丙申，刘松山军败贼于靖边，董世有等以镇靖堡及靖边降。迤西回犯昆明，岑毓英等击退之。辛丑，雷正绾克泾州董家堡。2月戊申，命袁保恒督办西征粮饷。3月癸酉朔，林自清戕兴义知县，提督陈希祥诱诛之，赏希祥黄马褂。甲戌，援黔湘军复镇远府、卫两城。己卯，甘肃提督高连升部兵变，戕连升，部将周绍濂击逆党于同官，殄之。乙酉，谕督抚于克复州县慎选牧令，拊循流亡。庚寅，回匪陷 PG 619 磴口。甲午，吐鲁番回匪犯哈密，官军迭败之。乙未，桂军克凭祥。己亥，懿旨，大婚典礼，力崇节俭。是春，免江苏山阳、直隶安州等属灾扰额赋，两淮富安等场逋欠灶课。夏4月癸卯朔，迤西回陷杨林营，刘岳昭退守曲靖，严责之。乙巳，麟兴以畏事褫职，以福济为乌里雅苏台将军，文硕为布伦托海办事大臣。己酉，雷正绾、黄鼎军复镇原、庆阳。援黔川军复瓮安。己未，援黔湘军会复清江。庚申，允刘铭传乞病。辛酉，免陈湜遣戍。是月，免山东东昌等属逋赋。5月庚辰，援黔湘军复施秉，进攻黄飘贼垒，失利，按察使黄润昌、道员邓子垣、提督刘长槐死之。壬午，回匪陷澄江。甲申，杜嘎尔等军大破贼于杭锦旗。辛卯，命李鸿章赴四川察办吴棠劾案。申诫岑毓英任用通贼练目，苛敛民捐。以马如龙为云南提督。丙申，官军剿匪于保安，大捷，匪首袁大魁等伏诛。自春正月不雨至于是月，上频祷祈。丁酉，雨。6月辛亥，援军会克寻甸。壬子，命董恂、崇厚办理奥斯马加换约。甲寅，永定河决。戊午，予黄飘死事提督荣维善、总兵罗志宏等世职加等。辛酉，武英殿灾。癸亥，倭仁、徐桐、翁同龢请勤修圣德，以弭灾变，上嘉纳之。丙寅，谕督抚考课农桑。庚午，回匪犯阿拉善定远营，蒙兵失利。秋7月辛未朔，日有食之。癸酉，张曜等军败回匪于察罕淖尔。命吴坤修赴沿江各属抚恤灾民。甲戌，滇军复嵩明，克白盐井。甲申，桂军会越南军克九封、洛阳等隘。乙酉，谕锡纶赈恤额鲁特人众。丙戌，朝鲜请鸭绿江北禁游民建屋垦田。趣都兴阿等妥办。壬辰，何琯军败贼于木垒河等处。是月，免晃州被扰逋赋。8月庚子朔，俄商船泊呼兰河口，求吉、黑内地通商，谕 PG 620总署按约止之，禁军民私与贸易。癸卯，内监安得海出京，丁宝桢奏诛之。黔匪复陷都匀。丙午，桂军会复越南高平。庚戌，申谕约束太监。壬子，官军剿平杭锦旗属窜回。癸丑，宁夏官军剿贼失利，副将方大顺阵亡。戊午，棍噶札拉参军复布伦托海，贼首张居等伏诛。己未，官军剿达拉特旗窜匪，殄之。是月，赈浙江杭、湖各属，湖南安乡等县水灾。9月庚午，高台勇溃，褫成禄职，留任。壬申，拨京饷30万济武、汉等属工赈。甲戌，马化龙复叛，袭陷灵州。官军复威戎堡、水洛城。戊寅，滇军复易门。壬午，免暹罗补历年贡品。庚寅，乌鲁木齐匪窜哈密，何琯等击败之。乙未，福建新造第一轮船成，命崇厚勘验。戊戌，谕福济等额鲁特各安旧居，僧众居阿尔泰山南，俗众居青格里河。冬10月庚子，刘松山败回匪于吴忠堡等处。辛丑，金顺又败之于纳家旁。命杨占鳌署甘肃提督，办肃州善后事宜。法使罗淑亚与其水师提督以兵船赴赣、鄂、川省查教案，谕所在按约待之。乙巳，雷正绾、黄鼎败回匪于固原、盐茶。丁未，命毛昶熙、沈桂芬在总理各国事务衙门行走。辛丑，命文硕等会勘布伦托海分界事宜，董恂办理美国换约。甲寅，滇军复楚雄、南安、定远。刘岳昭移军昆明。己未，哈密官军剿西路回匪，大捷。甲子，凤凰城匪首王庆等伏诛。乙丑，刘松山军复灵州。是月，赈云南水灾，直隶旱灾。11月丙子，茌平教匪孙上汶等谋逆，捕诛之。丁丑，裁新设布伦托海办事大臣。庚辰，赈江宁水灾。癸未，免科布多属贡貂。甲申，滇军复昆阳。丙戌，甘军复靖远。庚寅，永定河口合龙。乙未，命文硕来京，改奎昌办理分界。是月，免直隶东明被淹被扰，安徽无为等州县卫被水逋赋。12月庚子，援滇川军克鲁甸。乙巳，刘松山军攻金积堡，PG 621，总兵简敬临等死之。乙卯，披楞侵占哲孟雄各地，廓尔喀与唐古特构嫌，谕恩麟防维开导。布鲁克巴内讧，并谕恩麟解释抚绥。丁巳，越南匪平。谕苏凤文严申边禁。癸亥，赈畿南灾。是岁，朝鲜、越南、琉球入贡。9年庚午春正月丁卯朔，停筵宴。癸酉，滇军复禄丰。甲戌，甘军击败援贼于王家门。己卯，回匪陷定边。癸未，神武门木库火，诏修省。庚寅，回匪陷安定。陕军复定边。甲午，马德昭留办潼关防务。2月辛丑，刘松山督剿金积堡回匪，中炮卒。赏道员刘锦棠三品卿衔，接统其军。以俄官往齐齐哈尔、吉林商界务，谕富明阿、德英据约待之，毋迁就。乙巳，回匪分窜安边、清涧，陕军击走之。丙午，又分窜花马池、榆林，宋庆军剿之。戊申，官军击败米脂窜匪。壬子，命李鸿章赴陕西督办军务。甲寅，回匪窜同官、宜君，陕军剿败之。丙辰，法使因教案藉兵要挟，谕各疆吏、通商大臣迅结交涉事宜。辛酉，宁夏各堡降回复叛。3月丁卯朔，回匪窜准噶尔旗，马玉昆击败之。辛巳，雷正绾以疏防峡口，褫职留营。谕诫西征各军贪功锐进。乙酉，滇军复弥渡、宾川、丽川、缅宁。辛卯，回匪分扰岐、凤，李辉武击败之。夏4月甲辰，谭廷襄卒。5月庚午，命崇实赴贵州，会同曾璧光查办教案。癸酉，始允英国设置沿海各口电线。甲戌，援黔川军克黄飘、白堡等苗寨。庚寅，天津人与天主教启衅，焚毁教堂，殴毙法领事。命曾国藩与崇厚会商办理。乙未，谕疆吏饬禁播谣惑众，保护通商传教各区。李鸿章督军入关，请调郭宝昌军，允之。命崇厚为出使法国大臣。以成林署三口通商大臣。是月，免直隶安州等属逋赋。PG622。6月戊戌，奎昌赴塔尔巴哈台，与俄使勘办立界。壬寅，赛音诺颜部蒙兵剿回匪失利。丁未，滇军复威远。己酉，命彭玉麟赴江南，会同沿江督抚整顿长江水师。庚戌，甘军败回匪于巩昌。乙卯，永定河决。庚申，以疏防民教启衅，褫天津知府张光藻、知县刘杰职，下部治罪。辛酉，滇军复姚州。癸亥，命毛昶熙会同曾国藩查办教案。曾国藩言：“善全和局，为保民之道。备御不虞，为立国之基。”谕旨嘉勉。命丁日昌赴天津帮办洋务。秋7月戊辰，以珲春边务事繁，加协领副都统衔，为定制。丙子，法使罗淑亚以曾国藩不允府、县论抵，回京。谕国藩迅缉元凶，从速办结。丁丑，召崇厚还，命毛昶熙署三口通商大臣。甲申，周盛传等剿散北山余匪。丙戌，谕曰：“海上水师，与江上水师截然不同。欲捍外侮图自强，非20年之久，未易收效。然因事端艰巨，畏缩不为，则永无自强之日。近年内外臣工，值事急时，徒事张皇。祸患略平，又为苟安之计。即创立战守章程，而奉行不力，使朝廷谋议均属具文。积习因循，焦忧曷释？兹闽、沪两厂轮船告成，马新贻、丁日昌、英桂、沈葆桢各择统将出洋，穷年练习，以备不虞。广东亦应筹备轮船，瑞麟、李福泰务切实办理。将校有熟谙风涛沙线者，随时择保。即山野中或长于海战，亦当随时物色，量才超擢。各督抚其统筹全局，以副委任。”庚寅，南路甘军复渭源、狄道。是月，免晃州被扰逋赋。8月丁酉，汝阳人张汶祥刺杀马新贻。命曾国藩为两江总督，李鸿章调直隶总督，李瀚章为湖广总督。戊戌，设黄河水师。庚子，北山匪首李凡觉伏诛。壬寅，命张之万会同魁玉讯张汶祥。己酉，召毛昶熙还。命李鸿章会曾国藩查办天津教案。癸丑，桂军剿平安边、河阳贼匪，梁天锡伏诛。允越南进方物PG623。及驯象。己未，命李成谋为新设轮船统领。9月戊辰，滇军复新兴。庚午，谕崇实仍赴遵义办教案。甲戌，治天津民教启衅罪，张光藻、刘杰遣戍，诛逞凶杀害之犯15人。是秋，川东、荆州、热河被水，赈抚之。冬10月乙未，沈葆桢丁忧，命百日后仍经理船政。丙申，命刘铭传督办陕西军务。谕严禁四川州县苛派。拨款续赈北山难民。辛丑，以江北漕船阻浅，由陆路转运临清。甲辰，天津制造局成。庚戌，日本请立约通商，允总署遴员议约。辛亥，免科布多贡貂。壬子，裁三口通商大臣，命直隶总督经理，如南洋大臣例，给钦差大臣关防。严谕疆吏慎密交涉，有漏泄者立诛之。丙辰，以水旱叠见，诏修省。戊午，移周盛传军卫畿辅。陕回禹生彦等窜平番，官军失利，提督张万美等死之。庚申，设直隶津海关道。刘锦棠各军克汉伯等堡，合围金积堡。闰10月乙丑，俄使倭良嘎哩来京。庚午，湘潭会匪平。乙亥，滇军复永北、鹤庆、镇南、楚雄。回匪陷乌里雅苏台。丙子，永定河合龙。谕曾国藩筹河运。戊寅，越南吴亚终等伏诛。11月癸巳，命郑敦谨会鞫张汶祥狱。寻定谳，磔张汶祥于江宁。丁酉，回匪窜凉州，副将谢元兴阵没，王仁和击退之。辛丑，援黔湘军复台拱。戊申，福济、荣全以匪入乌里雅苏台，褫职留任。命曾国藩兼通商大臣。庚戌，甘肃总兵周东兴侵赈，命斩于军前。庚申，刘坤一以漏泄密谕，褫职留任。12月甲子，谕严禁河工偷减侵蚀诸弊。辛未，滇军复邓川、浪穹。回目马源发戕提督丁贤发等，捕诛之。是冬，免贵州兴义等州县卫、陕西绥德等州县灾扰逋赋。是岁，朝鲜入贡。10年辛未春正月辛卯朔，停筵宴。壬辰，官军克河西王门 PG 624贼垒，赏金顺黄马褂，加张曜一云骑尉。乙未，黔军平贵定等处贼垒，克都匀，赏提督林从泰、总兵何雄辉黄马褂。己亥，谕冯子材赴太平进剿牧马、谅山匪。壬寅，官文卒。是月，免直隶安州等属被水额赋。2月壬戌，刘锦棠等军克金积堡，匪首马化龙等伏诛，加左宗棠一骑都尉，赏刘锦棠云骑尉、黄马褂，开复雷正绾处分，及陈湜原官，赏黄鼎、金运昌黄马褂。置就抚陕回于华亭之化平川，设通判、都司以绥靖之。前知灵州彭庆章坐为贼主谋，处斩。壬午，获叛将宋景诗，诛之。丁亥，调江苏按察使应宝时赴津筹办日本通商事。命瑞常为大学士，文祥协办大学士。3月癸巳，金顺等军克宁夏，匪首马万选伏诛。己丑，滇军复澄江，克江那土城，匪首马和等伏诛。辛丑，普使李福斯致国书，以德意志各国及自主之三汉谢城共复一统，受尊称为德意志皇帝，复书贺之。丁未，以倭仁为文华殿大学士，瑞常为文渊阁大学士。自春初至于是月，上连祈雨。庚戌，雨。夏4月丙寅，援黔湘军复新城、岩门司等城，克高坡等苗寨。己巳，宁夏纳家庞回众降。己卯，陕回窜扰平番、碾伯，官军击退之。辛巳，倭仁卒。甲申，赐梁耀枢等323人进士及第出身有差。筑大沽、北塘炮台。乙酉，福济革职，以金顺为乌里雅苏台将军。丙戌，回匪复窜扰赛因诺颜部，焚掠固尔班赛汗等处。5月庚寅朔，雨。乙未，左宗棠请禁绝回民新教，不许。戊戌，苗酋闻国兴等降，八寨等城俱复。壬寅，回匪扰乌拉特，杜嘎尔、萨萨布军合击之。丙午，援黔湘军复丹江、凯里等城，赏苏元春黄马褂。己酉，以李世忠寻仇斗狠，陈国瑞演剧生事，褫世忠职，降国瑞都司，并勒回籍，畀有司管束。辛亥，郑亲王承志有罪，褫爵逮讯。命李鸿章办日本商约，应宝时、陈钦 Pg625 为帮办。乙卯，金顺乞假守制葬亲，不许。己未，滇军复云龙。6月壬戌，太白昼见。益阳等处会匪平。己巳，陕回白彦虎结西宁回众扰河州。庚午，黔军克永宁、镇宁、归化苗寨，破郎岱、水城各峒寨。乙亥，命瑞麟为大学士，仍留两广总督任。己卯，阜阳匪扰沈丘、汝阳，官军捕诛之。辛巳，以广东盗贼横行，谕饬严缉。丁亥，德宗生于醇邸。戊子，赈天津灾。秋7月己丑朔，桂军剿越南窜匪，克长庆，斩匪首赵雄才。壬辰，杜嘎尔军剿贼于布拉特，胜之。甲午，永定河复决。丙申，穆图善赴北山剿贼。金运昌军剿乌拉特窜匪，胜之。丁未，河内沁河决。乙卯，昌图贼匪窜扰，都兴阿遣军剿平之。8月壬申，以副都统庆至袭封郑亲王。甲戌，桂军克安世贼寨，追剿太原窜匪，苏国汉赴广东乞降。丁丑，诏各省设局收养流寓孤寡。9月丙申，革高邮征粮弊习。丁酉，甘军克康家崖要隘。趣荣全赴伊犁。给刘铭传假3月。壬寅，谕奉、吉整顿吏治，严缉盗贼。命恩锡往上海办奥国换约。丁未，乔松年等会堵侯家林决口。是秋，赈顺直各属及菏泽等州县灾，免濮州被水、晃州被扰逋赋。冬10月戊午朔，达尔济以撤营纵贼，褫职逮治。命曹克忠接统刘铭传军，赴肃州防剿。庚申，以湖南匪变，命李鸿章查办。壬辰，命景廉为乌鲁木齐都统。癸未，诏免伊犁被胁官吏军民等罪。以参领贡果尔接统达尔济军。11月癸巳，甘军克河州，禹得彦等降。丁未，西宁回匪窜乌拉特及中卫，张曜军击退之。乙卯，肃州回匪复犯敦煌，文麟援剿之。12月辛未，予先儒张履祥从祀文庙。丁丑，香山匪徒曾Pg 626。大鹅幅等作乱，捕诛之。是岁，朝鲜、琉球、越南入贡。11年壬申春正月丙戌朔，停筵宴。己丑，以纪年开秩谕减刑。文硕以乞病褫职。辛卯，桂军复越南从化，克镇山。癸巳，甘军连破甘坪、大贝坪等处贼垒，进攻太子寺。庚子，黔军克清平、黄平、重安。辛丑，援黔湘军克黄飘、白堡苗砦。辛亥，命侍郎崇厚、太常寺少卿夏家镐在总理各国事务衙门行走。2月庚申，允江苏办米试行河运，漕白二粮仍由海运。丙寅，曾国藩卒，赠太傅。戊辰，褫刘铭传职，以前功仍留一等男爵。庚午，起彭玉麟巡阅长江水师。甲申，侯家林决口合龙。越南匪首苏国汉等伏诛。是月，赈四川各属灾。3月乙酉朔，黔军复贞丰。丙戌，甘军剿太子寺回匪失利，提督傅先荣、徐文秀死之。褫提督杨世俊黄马褂，降参将。甲午，免达尔济等罪，仍褫职效力。丁酉，以奉匪扰朝鲜境，严缉之。辛丑，瑞常卒。是春，免湖北黄陂、直隶安州、甘肃河州等处被扰逋赋。夏4月丙辰，回匪窜定边、靖边，陕军击退之。己未，西宁回目马占鳌、陕回崔三、米拉沟回目治成林等先后乞降。丙寅，停淮关传办活计。谕内务府力求撙节。己卯，通政司副使王维珍疏陈先意承志，孝思维则。予严议，寻褫职。是月，免贵州兴义等属被扰逋赋。5月甲申朔，日有食之。免热河腾围旗民租课3年。乙酉，自3月初旬，慈禧太后弗豫，月余不视朝。至是，御史李宏谟请勤召对，谕责其冒昧，严斥之。癸巳，徐占彪军剿肃回屡捷。左宗棠劾成禄糜帑迁延，命穆图善察办。乙未，贵州苗匪平，赏席宝田骑都尉。丙申，陕回宋全德等降。予伊犁殉难已革尚 Pg 627。书陈孚恩暨其眷属旌恤加等。庚子，命李鸿章为大学士，仍留直隶总督任。乙巳，滇军克永平及云南。6月甲午，朱凤标致仕，命文祥为大学士，全庆协办大学士。丁卯，谕停本年秋审、朝审句决。以单懋谦协办大学士。秋7月癸未朔，滇军会克兴义。己丑，免廓尔喀例贡。赈达木蒙古及39族被灾兵民。戊戌，回匪窜扰宁夏西路及阿拉善旗，官军击退之。己亥，直隶呈进瑞麦，御史边宝泉疏论之。谕李鸿章勤恤民隐，补救偏灾，毋铺张瑞应。庚子，永定。河北夏训义。是月，免湖南晃州被扰不复。 八月庚午，截江北草米十万余石镇积腐被水灾民。癸酉，金顺以迁延霸长顺属乌里雅苏台将军。辛巳，以丹茂谦为大学士。九月癸未，滇军克赵州、蒙化并大理上下关，赏杨玉科。李为树黄马褂。左宗棠言的产瑞迈瑞谷，欲却之。乙未，策立。皇后阿鲁特氏自王大臣以赐推恩加赖，颁诏天下，谈恩有差。永定河攻合龙。丙午，允彭玉麟起兵回籍，仍命每年巡阅长江。 水师。庚戌，荣权请令庆福招抚单、明、英联等马队驻库尔喀、拉乌苏，着牧民勇，允之。十月丁巳，甘肃溃涌首犯冯高山等伏诛。即位，加上两功。皇太后徽号务陈，广西隆安，曾息土匪，西隆苗匪平。人膺。 御统兵大臣约束委员，治骚扰余县者罪。允恭亲王请，复军机。处旧制。丙子，河景幽免，以樟树申署两江总督。十一月已有朝鲜匪船越境侵扰，都兴阿等水师机剿之。回匪扰哈密东山，官军剿甚之。 进殿庭香，会考试请脱帽替。己卯，琼州土匪平，诸匪首何雅万等。辛卯，滇军剿管义等拒。匪，以东、以南肃清。乙未，肃回窜扎萨克汗各旗，官军急走之。前军会克新城。 夏江苗匪乱，张闻德军剿除之。权钱抵定。清史稿六百二十八。丙申，缅匪窜扰太湖，水师剿平之。允军民入歌老会者自首免罪。丁酉，申进各省总因素。辛丑，刘景堂等军剿回匪，大捷。 丁未，陕军剿陕北二道河等处窜匪，殄之。李鸿章奏设招商局，试办轮船分运江，浙曹粮。十二月己未，驻藏邦办德泰作使敕直回旗。 丙辰，御吏部、兵部、理藩院、清政后各署有请旨及军务折片、军用汉文。丁卯，试田兴数回。丙子，左宗棠起兵，温直不许，己卯，瑕。 祭太庙。是岁，朝鲜入贡。十二年癸酉春正月辛巳朔。癸未，官军及回匪于那玛特集。干昭，拜之。丙戌，以李宗熹为两江总督兼通商大臣。辛丑， 陈露以苛捐污判，敕直逮问，去金顺皆统其军。甲辰，滇军克大理，回求杜文秀、杨荣、蔡廷栋等伏诛。赏曾御英黄马褂。 齐都尉世职，开赴刘越招处分，赏杨玉科齐都尉。乙巳，两功。皇太后以亲政戒其，懿旨免上，指陈家法，讲求用人行政，无。皇典学。续廷臣及中外臣公，宫中尽职，弘济艰难。丙午，上亲政，诏，恪遵慈训，敬天法祖，勤政爱民。己酉，御内务。府何时准节，余岁费六十万外，不得借之。 二月庚戌朔，军机大臣，六部九卿会议皇，运两河办法。谕李鸿章悉心筹办奏文。下诏修省，求直言。谕直省举贤才。杜卿度。戊午，加上两功皇太后徽号，一日班照谈恩有差。刘 景唐军克大通向阳堡。庚午，以叶东林、命敦亲王等留京办事。乙亥，金顺军抵宿州剿回匪，败之。3月癸未，上奉两宫皇太后谒东陵。丁亥，回銮。免跸路经过本年额赋。己丑，大通、巴燕戎格及五工撒拉各回众降。西宁匪首马桂源等伏诛。庚寅，上奉两宫皇太后还宫。丙申，回匪白彦虎等窜甘州。命议定各国公使觐见礼节。荣全乞病，PG 629，不许。庚子，以英廉为塔尔巴哈台参赞大臣。丁未，滇军克顺宁。是春，免江苏邳州、陕西鄜州等属被扰逋赋。夏4月乙卯，设廉州北海关。丙辰，日本换约成。乙丑，回匪窜阿拉善旗及阿毕尔米特，谕定安遣军会防兵夹击。己巳，官军克肃州塔尔湾贼巢。5月庚寅，滇军克云州。丁酉，允各国公使觐见。癸卯，成禄交刑部治罪。丙午，命成瑞署乌鲁木齐提督。6月壬子，上幸瀛台，日使副岛种臣、俄使倭良